Ki na Ndate ya Mboto, Kalalo ka Silumba, ya mi amuhela mwa litukiso ze za makande mwa libuka. Buka ye lu sweli kacenu ki ye bizwa Ki ze Bonwa, ye ñozwi ki bo Mbumwae Mubita. Bo Mbumwae Mubita ba pepilwe la 11th May 1967 mwa sikiliti sa Mungu. Ba kalile sikolo mwa silimo sa 1974 fa Ngunyama Primary School, sikolo se ne se etelezwi ki bo ndataa bona, bo Shadrack Mubita Masheke, mwa sikiliti sa Kalabo. Ba unguzi lituto za bona fa Kaoma Secondary School mwa silimo sa 1988. Mwa Sope ya silimo sa 1989, bo Mbumwae ne ba keni buticele bwa swalelele, ticele ya si ka eza kale likosi za buticele, fa sikolo sa Katoya mwa sikiliti sa Kaoma. Mwa kweli ya Muyana, silimo se swana, ba yo kena musebezi wa bukalaliki bwa sikwama sa sipatela sa University Teaching Hospital mwa tolopo ya Lusaka. Ha ba nze ba beleka cwalo, bo Mbumwae ba ekeza mwa tuto ku ama za mibeleko ya bona fa Evelyn Hone College, fa NIPA, mane hamoho cwalo ni fa Zambia Centre for Accountancy Studies, ZCAS, mwa Lusaka. Mulelo wa ku ñola buka ye ne u ba kenezi ha ne ba li bo ticele ba swalelele mwa silimo sa 1989. Bakeñisa ku tokwa liitusiso hamoho cwalo ni peni, bo Mbumwae ba tundanise buka ye mane ku fitela ha i yo lumbiwa ni ku amuhelwa ki ba Curriculum Development Centre, mutai wa Likolo la Tuto mwa naha ya Zambia, Ministry of Education, mwa silimo sa 2008. Buitumelo. Ni bata ku fitisa buitumelo bwa ka ku ba ba tatama ka ku ni tusa ku peta musebezi tuna wa ku ñola buka ye. Sa pili, ni itumela hahulu ku Mulena Mulimu ya ni file takazo, maata, lizwalo, sepo, mane ni tundamo ya ku peta musebezi wa ku ñola buka ye. Ni itumela hahulu kwa lubasi lwa ka ka tundamo tuna ni lizwalo la ku litela musebezi wa ka kuli u petahale mwahala masheunuti kwa licaba mwa mikwa ye shutana-shutana. Ni itumela cwalo ni ku bo Francis Inamba Omwiya, Mutupo Associates, kwa Lusaka, ka tundamo tuna ni lituso ze ne ba fa kwa neku la ku talima kuli buka ye i petahale mi i kone ku hatiswa. Ni itumela ku bo Amuwi Uyoya ka ku baakanya manzwi a buka ye ilikuli i be bunolo ku mubali. Ni itumela cwalo ni ku ba AIDS Council of Zambia ka ku ni fa likalabo za lipuzo ze ne ni ba buza ze ama bona butuku bwa HIV/AIDS, ilikuli babali ba buka ye ba zibe maino a naha mwa linako za kacenu ni mo ba swanela ku ipabalela ni ku isileleza kwa butuku bo mane ni a mañwi a cwalo. Ni sa itumela cwalo ni ku ba masheunuti kaufela, kakuli ne ba ni tusa kuli ni tiye ka taata ni ku ba ni tundamo ya kuli musebezi wa ka u petahale ka bukwala. Mafelelezo, ni fisa buitumelo bwa ka ku ba katengo ka ka okamezi liluko la tuto mwa naha, Ministry of Education, ka ku amuhela ni ku lumela kuli buka ye i be ye ñwi ya libuka ze balwa mwa likolo ze pahami. Taba ya butokwa hahulu, litaba ze mwa buka ye kaufela ki za ku ikupulela, mi ha ku na mutu ni yo mukana ye ne li ama ka nako yeo buka ne i ñolwa. Mabizo a minzi ni batu kaufela mwa buka ye, kaufela ki a ku ikupulela. Cwale, haiba ku na ni batu ba ba na ni mabizo kamba mikwa ye swana ni ze ñozwi mwa buka ye, batu bao ba kupiwa ku lemuha kuli buka ye i beilwe libizo la Ki ze Bonwa, ili ku talusa kuli litaba ze mwateñi ki za niti mi ki ze ezahala. Cwale, muñoli ha n'a ñola buka ye, n'a si ka bona, ku utwa kamba ku bala mwa libuka ze ñwi ze ama makande a mwa buka ye. Buka Ki ze Bonwa, ye ñozwi ki bo Mbumwae Mubita. Mubali ki na Ndate ya Mboto, Kalalo ka Silumba, mwa radio ya Lyambai, mwa naha ya Bulozi. Siyemboka mwa Nangwe. Mwa munzi wa Njungula wo bizwa Nangwe, ne se ku huwelelizwe kuli ku ka ba ni mukiti wa siyemboka sa Likwali, ili mwana yena muñ'a munzi. Mazazi ha nze a sutelela, baongaongi ba mukiti ba pahekela kwa likota ze telele lindembela za litenge ni litaulo ili ku zibisa ba mukulo wo kuli mukiti wa siyemboka sa Likwali ne se u li bukaufi ni ku binwa. Musihali wa manzibwana lizazi la mukiti ha se u fitile, nyangela ya undumukela kwa Nangwe kuli ba yo taba ni ba munzi wo kwa siyemboka sa bona. Batili luli macwala n'a kondozwi ka buñata, miuku ya lilimba ya lukisiwa, mi milupa ni yona ya kangulwa hande. Kalani ya lingoma ni yona ya yahiwa ka bubebe-bebe, ba tumbula mulilo o mutuna fa patelo kwatuko ni kalani ya milupa. Lizazi ha se li likezi, mukiti wa ungekela ka tabo ye tuna hahulu. Lilimba za kanganisana ka taata. Muuna yo muñwi cwana wa sikwala a li nosi a unjama milupa ye silezi a nza tusiwa feela ki mutangana ya n'a liza mukakashi. Ne ku na ni muuna yo muñwi hape ya n'a sweli ku sita mwa cika mo ne ku si na sika. Zeo kaufela ne li ku ekeza munati wa ngoma. Ha se ku ya ku unsufala, yena ndate Mwala a njonjungula, a ungeka mukiti ka manzwi a tatama: "Excuse me, anyone? This ceremony is my daughter. If you come here to fight, I will tell my boys to tie you. Ha lu lati mifilifili fa mukiti fa. Macwala mu nwe mu ikole. Ni felize. Ailenge." Basali ba lulueza, lingoma ni lindamba za kala ku liziwa, nyangela ya kala ku funya ka tabo ye tuna hahulu fa malungasiku. Yo muñwi wa mikulwani ye ne i tilo bina siyemboka a lambela Mendesi Kubanja fa mwambo. Musizani yo n'a pila mwa munzi wa Limuka wo ne u li mabapa ni Nangwe. Mutangana yo a kundulukiseza Mendesi kwa mukunda ko ne ba ilo ambola nakonyana ka za libato ni ku lumelelana. Ha se ku fitile mizuzunyana, Mendesi a bilaelela mutangana yo kuli n'a utwa silami. Mutangana a tubula sapalo sa hae se sifubelu sa n'a apezi fahalimu, ili se ne si ñozwi kwa mulaho ka Sikuwa kuli Kings. A si apesa Mendesi kuli a sabele mwateñi silami. Mitangana ba ne ba bona ze ne ezahala ba kala ku seha hahulu. Mutangana ya n'a ambola ni Mendesi ba li n'a batile musali wa sanganu. Cwale mutangana yo a kala ku ikutwa hahulu bukuba. A nahana kuli a picuke musizani yo batu ba bañata ba si ka mu ziba kale. Ha se ku eza swalala, mutangana a picuka Mendesi ni ku liba habo yena. Lizazi ha se li pazula, Mendesi a luboka-luboka ku bata mutangana ya n'a ambozi ni yena kuli a mu fe sapalo sa hae, kono a tokwa ku mu fumana. A lika ku nyakisisa mitangana ba n'a bona kaufela, kono a palelwa ku mu kakanya, kakuli ne ba kopani busihu mwa lififi. Nto ye ñwi hape kikuli Mendesi n'a si ka buza mutangana yo libizo la hae. Cwale, ha se a palezwi ku mu fumana, a ishimbulula ni sona sapalo seo ni ku liba habo yena. Kasamulaho wa likweli ze ne ku zwa fa mukiti wa siyemboka sa Likwali, Mendesi a itemuha kuli n'a yemi mwa hae, a tokwa puo ni ye kana, kakuli n'a ziba hande kuli ne ku si na mutu ya n'a bonani ni yena kwand'a yena mutangana yo wa fa siyemboka sa Likwali. A fisa pilaelo ya hae ku bo mahe ba Mutose, ba mu zibisa kuli a ba taluseze mutu ya n'a mu file mulwalo wo. Mendesi a palelwa, kakuli yena n'a si na sepo ye n'a ka kona ku itwala mwa lizazi li liñwi fela. Bo mahe ba lika ka taata kuli mwan'a bona a ba taluseze baana kaufela ba n'a kopani ni bona mwa silimo seo, ilikuli ba kete fateñi wa ngana ya n'a bonahala kuli n'a ka kona ku mu tusa mwa bupilo. Mendesi yena a latula ni ku ba bulelela fela kuli ne ku na ni mutangana a li muñwi ya n'a kile a bonana ni yena, kono ka bumai n'a sa zibi libizo la hae, ni kwa n'a ina n'a sa zibi kwateñi. Kiha s'a ekeza hape kuli ne ba bonani ni mushimani yo busihu bu li buñwi fa siyemboka sa Likwali mwa Nangwe. Bo mahe ba fitisa mitolo yeo ku bo ndatahe bo Kubanja, mi ka buhali bo butuna hahulu bo ndatahe ba mu hanyaukela, ba li, "Wena sina, ni taluseze ya ku file mulwalo wo." "Ha ni mu zibi," kwa alaba Mendesi. Bo ndatahe ba mu omanya, ba li, "U sitoto se si cwañi se si yembuluka ni batu be sa zibi? U mbasi nji?" Mendesi a buza bo ndatahe, a li, "Mina ne mu ni boni inge ni yembuluka ni mañi? Mu lata ho ku no kenanga kwa litaba ze mu sa zibi. Ha mu sa ni tuheli fela na ipepela kiñi? Mu ni tuhele ni mwana batu, mu ni tuhele ni mwana batu." "U mwana mañi? Wena u hupula kuli ona mukolozwani wo wa hao wo, ha u ka u zwala, ki mañi ya ka u uta? U tute ni mwa ndu mo kacenu le. U zwe u yo ina mwa kandu ka bonyandi bo kuku wa hao. Mwana mañi ya si na likute kwa bashemi ba hae? Swine, you bloody fool, son of a bitch." "You are the bitch, then," Mendesi a alabela mwatasi ka pulelo ya Sikuwa. "U liñi? U liñi? Wa kona ku ni lwaha cwalo wena? Mwana wa ku ipepela ki yena ya ni lwaha cwana? Shit! Ni swabile hahulu bati." "Bo Kubanja, kanti Mendesi u mi lwahile cwañi ko ni si ka utwana?" Kwa buza wa musali. "U talusa kuli ha u si ka utwa ha li, 'Bitch then'? Kamba u itimeza fela mitala. Ha ni sa lata ku bulela ni mutu. A tute fela ona fa." Bo Kubanja ba buza ba basali ba bona. Mendesi a tuta mwa ndu ya bashemi ba hae, mi a yo ikinela mwa ndu ya bonyandi bo kuku wa hae mane ku fitela a puluha. 2. Kanolo wa puluhiwa. Mulwalo wa Mendesi ha ne u sweli ku hula, wa mu kulisa hahulu. Mulwalo wa Mendesi ha ne u sweli ku hula, wa mu kula-kulisa hahulu. A kala ku tanta batu buloi kuli ne ba bata ku mu bulaya ilikuli ba life likoloti za nama ya batu ye ne ba canga. A longaula litaba ze ñata hahulu. Nalimai, Makwiko, mucembele ya n'a sa felile meno mwahanu, a nomiwa mwahal'a batu kaufela kuli ki yena muloi ya n'a bata ku mu ca. Lona lucembele lo lu nga Makwiko, ki lona lo lu bata ku ni ca. See at his eyes, stupid! Ni ku zibile kale wena na malyanga tuwe, u ni tuhele ni pile inge mo u pilezi ni wena. Mwa muzi mo ku swanela ku taha ñaka, a to bulumuna tucembele kaufela, tu lemezi hahulu, bati. Mendesi n'a sweli ku huweleza cwalo fa patelo. Ka nako ya manzibwana, ni yena Makwiko n'a sweli ku teeleza a tokwa puo ni ye kana, mi a shwela fela fa ku lila mwa lapa la hae, inge a sweli ku bulela manzwi a li, "Mawe, na Nalimai, Mulimu, kanti kiñi ze u ni nyandiseza cwana? Ha u sa ni fululi fela ni shwe kiñi? Mwana u ni timile, manyalo u ni timile. Ha ni wa kubo, ha ni wa mulepo. Kacenu le, ki ba banana ba ni bapalisa, ku ni lwahaka inge ntaka ya bona, ba ni tanta buloi bo ni sa li ku pepwa, ni sa njangi." Kono, ki ze bonwa, haiba mutu kaufela ya hula mane ku lume, ku mela limbi, ni ku kuleha meno mwahanu ki muloi, u zibe ha ku na ya si ke a ba muloi kwapili. Shici. Kono busihu bwa kacenu, konji ba utwe ze ka ezahala mona mwa hae mo. Lino, lino u yelele, lishala, lishala, u yo kuta. Bo Makwiko ha ne ba sweli ku lila cwalo inge ba inyonga mezi ka mañeke a matuna, kwa to kena Kumoca, mwana munyana bona wa lilimo li 9. Kumoca a komoka hahulu ku fumana bo kuku wa hae inge ba lila. A ba buza ze ne ba lila, kono ba mu bizeza fakaufi ni ku mu tubeta mwa lizoho ni ku mu kwela mati kwa meto, mi ba li, "U yo ye muikulyange, u siyale sinde." Mwana a komoka hahulu mi a kala ku lotisa mioko ni yena. Bakeñisa mañeke a zwela fande ni ku liba kwa lapa la habo inge a lila ona cwalo. Bo mahe ba lemuha kuli n'a taha inge a lila mi ba hanyaukela yena Makwiko kwa n'a zwelela mwanana. "Kanti wena mucembele tuwe, ze u nyandiseza banana cwalo kiñi? Ba swanezi ku ku bulela kuli u muloi. Mutu mañi ya sa koni ku ina fela ni banana konji ba lilalile? Kuza mama, ha ku tahe u to itulela mwa lapa." Mucembele wa batu a ipona hahulu mitolo ni ku fita lwa pili. Ko ne li ezahala zeo kaufela Ndate Kumoca n'a li mwa naheñi kwa malaba. Lizazi ha se li likela, Makwiko a tatulula museme wa sikololo fa n'a lobalanga. A nga mihala ye mibeli ye mitelele mi a i patahanya ku ta muhala u li muñwi. A nga tafule mi a pahama fateñi, ni ku tama neku le li liñwi la muhala wo mwa katangando. Lineku le liñwi, a itamelela mwa mulala. Ha feza ku itamelela mwa mulala, a ina fa tafule twoo ni ku lapela, a li, "Wena Ndate ya maata, ya ziba ze sa zibwi. Ni itemuhile kuli batu kaufela mwa lifasi mo ba ni nyikwile mi ba ni toile. Ha ni zibi libaka le u sa ni piliseza mane ku fita ni nako ye. Kono haiba ni pilela ku nyanda fa lifasi fa, kacenu le ni li na itangeta nako i si ka kwana kale. Ni kupela muikulyange Kumoca bupilo bo bunde, u mu tonolofaze ka moya wa hao o kenile, ka libizo la Jesu Kreste, na ikupela. Amen." Makwiko ha n'a sweli ku lapela cwalo, ni yena Ndate Kumoca a fita ku zwa kwa malaba a hae. Ma Kumoca a nyefula hahulu ni ku taluseza munn'a hae ka za ku liliswa kwa Kumoca. Ki ha susueza munn'a hae kuli ne ka ba hande ha ne ba ka lelekisa Makwiko mwa hae, kakuli ne li muloi. Kono Ndate Kumoca a tokwa ku teeleza za n'a bulela musal'a hae, mi a ya kwa lapa la yena ndatahe wa musali yo kuli a yo ikutwela ze ne ezahalile kaufela. A yo komoka hahulu ku fumana mucembele inge a inzi fa tafule ya hae a itamelezi muhala mwa mulala. Ki a tokwa puo ni ye kana, teeleza ze ne bulelwa ki mucembele fa tafule fo, a lemuha kuli mucembele n'a sweli ku lapela, mi a komoka hahulu ka manzwi a n'a li mwa tapelo yeo. Mucembele ha yo li amen, a tula fa tafule fo, a si ka lemuha kuli Ndate Kumoca n'a li teñi. Ka bumai, muhala wa n'a itamelezi ne ili wo mutelele hahulu kuli mane ne u kona ku fita ni fafasi ku zwa kwa katangando ka ndu. Ha n'a tula cwalo, n'a na ni sepo ya kuli n'a ka nyendaela mwa mbyumbyulu ilikuli a shwe. Kono ka bumai, a to wela fa tafule bakeñisa butelele bwa muhala wo, mi a lobeha lihutu la silyo. A lila ka mañeke a matuna hahulu ku fita pili. Ndate Kumoca, ka ku sa ziba se ne si ka ezahala hasamulaho wa tapelo yeo, a tokwa tamulelo ni ye kana. A lotisa mioko ka manzwi a mwa tapelo yeo, mi a nanula mucembele. A lemuha kuli lihutu la hae ne li lobehile. A bata-bata mitangana ya ku fulwa mucembele ili ku mu matiseza kwa sipatela. A kupa mukolo wa bo Kubanja, bona bo ndatahe Mendesi, kakuli ne u li o mutunanyana nihaike ne u na ni limpwito ze ne li tibisizwe ka lisindimwa la sileze. Ba fuula mukolo ona manzibwana ao ni ku fuluha ku liba Kalabo, ili kona ko ne ku na ni sipatela. Ka bumai, fahal'a musipili mukolo wa tibuluha ni ku kenisa mezi ka buñata. Batu kaufela ba tokwa ku lemuha kapili kuli mukolo ne u tibuluhile ni ku kenisa mezi bakeñisa kuli ne se li busihu luli. Ha ba yo lemuhanga mane ni ona mukolo se u tiba, mañi ni mañi a iponela ku tapela kwa likamba ni ku libala mukuli wa bona. Ha ba yo hupulanga kuli mukuli, kaufela a bona ne se ba li fa likamba, ba ba ni sabo ya ku kutela mwa nuka bakeñisa limunanu za mwa mezi. Musali muhulu a shwela mona mwa mezi ku si na ni yo mukana ya mu yangwela. Bona busihu boo, ha ne ku ezahala zeo kaufela, Mendesi kwa mulaho a puluha mwana wa mushimani ya n'a beile libizo la Kanolo. Habusa, kwa ba ni sililo sa makwiko mwa munzi wa Limuka. Bo ndatahe Mendesi ba eleza Mendesi kuli a beye mwanana libizo la Sililo, kono yena a hana. Ka Sikuwa se si lobehile a li, "Leave me alone." Ki a ekeza, "Ha ki mina ba ne ba ikeza mawara, fo ne ni bezi ni mulwalo. Mwanaka ki yena Kanolo. Ku felile. Sililo, Sililo, Sililo ka kai? Mbututu ye kuma fa ki yona ye mu bata kuli i mi lilele mafu a mina, haiba mina ba bahulu mwa palelwa. Awa, I doesn't want." Mendesi a hana. "Mwanana tuwe, ha ni li Sililo, ni talusa kuli mbututu yo u pepezwi fa maswabi mwa hae. Kanti kiñi ha u ni swabisa kwa batu cwana? Ku pepa nji ku maiba," kwa bulela bo ndatahe. "Mu ni tuhele. Mwanaka ki mwanaka. Ha ne mu ni beya libizo, ha ku na ya n'a mi nyunga-nyunga. Ne li tato ya mina beñi. Wa ka ki Kanolo forever." Bo Kubanja ha ba utwa zeo kaufela ba mu ambuka ni ku ikomokela fela. Ha se ku fita likweli ze ketalizoho ka iliñwi, mbututu a kala ku mela meno. A lemuhiwa kuli n'a na ni ngamba. Kono nto ye ne i komokisa ne li Mendesi, mo n'a ka zibela ndatahe mbututu yeo. Kono nihakulicwalo, a itama kuli n'a ka ikutela mwan'a hae, mane hamoho cwalo ni ku mu kenya sikolo, ilikuli mwendi n'a ka mu tusa kwapili. Nako ha inze i fita, mwanana ni yena a hula-hula. 3. Mufuse o cisa. Ku zwa fa n'a pepezwi, Kanolo n'a pila mwa kaziba zazi ni zazi bakeñisa bunjebwe bwa mahe. N'a zamaya situtu kakuli ne ku si na mutu ya n'a ka mu lekela liapalo. Kanolo a kala ku no icumbanga ni balikani ba hae ha s'a hulile, ku kwanisa lilimo ze 4. Ne li mutu wa lindwa nako kaufela, kwa n'a bapalela kaufela konji ku lile mwanana yo muñwi. Nihakulicwalo ni yena Kanolo, ki mo ne ba mu natelanga nihaike hañata n'a itamulelanga ka lubilo lwa n'a na ni lona. Zazi le liñwi Kanolo a icumba kwa ku bapala mandwani ni babo sina kamita. Mwahal'a banana bao ne ku na ni kanana ka Mumbunda ka libizo la Butete. Kanolo a ka hapeleza kuli ka mu pepe, kono ka hana mwa Simbunda ka li, "Ehe, shange." Ka mano hana, Kanolo a ka nyula lubaka kwa meto a si ka lemuha kuli ne ku na ni muhulwan'a kona mwahal'a banana ba bañwi wa libizo la Ndumba. Kanana kao ka bokolola maswe bakeñisa lubaka lwa n'a ka natile Kanolo. Ka bunyemi bo butuna Ndumba a lambela Kanolo kwa lizoho kuli a mu nate, kono Kanolo a iposhola mwa lizoho la Ndumba ni ku mata. A liba kwa hae, Ndumba a ndongwama Kanolo libala kaufela, kono eshe! Kanolo a siyela yo muñwi kwahule bakeñisa lubilo lwa hae. Kange Butete kona ne ka shwela fela fa ku huweleza, "Muhulwanaka! Kona kanze kale! Ba Ndumba, mu kwateni o! Mu tiyeni, kaluyo!" Kono Ndumba bakeñisa ku katala a yema fela, ki ha kutela fela ku ba bañwi. Kanolo yena n'a si ka lemuha kuli Ndumba n'a s'a kutile, a landamana maswe ka ku hupula kuli Ndumba n'a sa mu tatami. "Ha ki Kanolo yo ye ba taekile mwa libala nji?" kwa buza Kumoca, ya n'a inzi ni Mendesi mwatas'a kota inge ba ambola makande. "Ki lona. Ha u bona cwalo lu natile mwan'a batu. Nji ne lu ka ngwilimanela sikamañi cwalo?" Mendesi a alaba inge a komokile. Cwale Kanolo ha se a to fita mwa hae a taluseza mahe a li, "Ne bi bata ku ni bulaya binamalyanga byani kakuli kuti lu fumile hahulu, bi swabile." "Mu fumile likamañi wena ya sa li kupala mwa mulamba nako kaufela? Lwanana lo kwa buhata." Mendesi a yukaukela mu Kanolo. "Ima, ha mu zibi kuli bo kuku ba na ni mukolo wo mutuna? Bo isha Ndumba, mu hupula kuli ne ba ka u fumana kai?" Kanolo a alaba mahe. Kwamulaho Ndumba a fumbela maswe Kanolo kuli, konji a sa mu boni, n'a ka mu nata maswe mane ha ne ku ka konahala a shwe. Ha busa Mendesi a tateha ngulu ya mungume. Ha se i buzwize, a sulela Kanolo ngulu tuna yo mulalu. Kanolo a nga fateni yo mubeli, ni ku siya ye miñwi kuli nange a i ce ha n'a ka yo kuta kwa ku bapala. Lizazi lona la mbumbi ne li li la maswe. Kanolo a nanuha ni ngulu ya hae yeo ku liba ku bahabo kwa ku bapala. A ba fumana inge ba tapa mwa mulapo. Kwa n'a sa taela kwahule Ndumba a mu lemuha. A bulelela bahabo kuli pili ba mu tuhele a to fita hande, ki hona ba ka mu swala ni ku mu minisa mwa mezi. Kanolo ha sa sutelezi fakaufinyana, a yema ni ku pata ngulu ya hae kwamulaho. Ndumba a biza Kanolo ka sishemo a li, "Taha, lu to bapala, mulikani. U si ke wa saba, zani za maabani li felile." Kono Kanolo a lemuha kapili kuli ya n'a mu biza n'a bata fela fa ku mu swalela. A kala ku ca ngulu ya hae ka bunya. Banana kaufela ha se ba lemuha kuli Kanolo n'a na ni ngulu, ba omboka ni ku mu kupa. Kanolo a utwa Ndumba inge a bulela mwatasi a li, "Pili lu ceni ngulu ya hae, ki hona lu ka mu swala ni ku mu minisa." Kaufela ba lumelana. Cwale Kanolo ha sa lemuhile kuli ne ba lelile ku mu minisa ha se ba felize ngulu ya hae, a ipulela mwa pilu ya hae a li, "Kacenu ha mu i lupi ngulu yo. Ki fo mu ka fufa, mu ipuma fela mawawa tuñi." A hupula mulelo wo n'a ka banduka ka ona. Mafelelezo, a taluseza bahabo a li, "Ya ka ca kwa ngulu ye, konji ya ka yo ni kumulela mulilima mwa lisa lani, kakuli bo kuku ba bata ku yo silisa kwai ya bona." Banana kaufela ha ba utwa cwalo, ba landamanela kwa lisa, nihaike ne i li kwahulenyana ili ku yo mu kumulela mulilima. Ndumba a labula banana kaufela kwa lubilo. Ha yo fita kwa lisa, a kumula mililima ye milalu ili kuli Kanolo ha n'a ka bona cwalo, a mu fe kabelo ye tuna ku fita ba bañwi, nihaike Kanolo n'a ba laezi kuli mañi ni mañi a tahe fela ni mulilima u li muñwi. Cwale kange Butete, bakeñisa bwanana, ka katala ku mata, mi ka yema ni ku itemuna kwamulaho. Konji ha ka bona Kanolo inge a ngwilimanela kwa hae ni ngulu tuna ya hae. Ka huweleza bahabo kuli, "Mu ipulaisa fela ku mata, Kanolo u ile." Kono bahabo ba tokwa ku utwa za n'a bulela Butete, kakuli lipilu za bona ne li inzi fela kwa ngulu ye ne ba sepisizwe. Ndumba ha yo kwenuha ni mililima tuna ye milalu, a nepela meto fa n'a yemi Kanolo, a nze a huwa a li, "Ni ku kumulezi ye milalu, u to ni fa se situna." Ndumba ha bona Butete ya n'a yemi, n'a hupula kuli ne li Kanolo, kono a to li kalya, ki Butete. "Anai, anai kuli wou?" Ndumba a buza Butete mwa Simbunda ku talusa kuli u ile kai yo. "Uze nai kwimbo na bukola bwendi," kwa alaba Butete mwa Simbunda ku talusa kuli ki yale u ile kwa hae ni ngulu ya hae. "Nana, ou mwana ou ya nini?" mwa Simbunda Ndumba a ikomokela. Cwale Kanolo ha n'a sweli ku mata cwalo, a bona kota ya mutoya ye ne i ca mulilo. Ka muhupulo wa kuli bahabo ne ba sa mu matisa, a ya kwa kota yeo mi a kwankumuna likwati ni ku ñwata mufuse o cisa maswe hamoho cwalo ni mashala a mulilo. A to hasanya mwa nzila ka mulelo wa ku babaula bahabo yena haiba ne ba sa mu matisa. A mano eza cwalo, a ipata mwa bucwañi kuli a iponele ha ne ba ka babauha, kono ka nako yeo, bahabo ne se ba itobohile mi ba tuhela ku mu matisa. Kono mwa mulaho wa Kanolo ne ku taha mucembele wa libizo la Manjekwa ya n'a zwa mwa Nangwe, mi n'a ya kwa Limuka ili ku yo kupa kwai ku bo kukwa hae Kanolo. Musali muhulu n'a zamaya a nze a sheshela, a nze a nepezi meto a hae kwapili bakeñisa ku utwa hahulu mambengo. A to hata fa mufuse woo mi wa mu babaula maswe. Musali muhulu bakeñisa ku cisa ki ya mata sicucu a nze a lwahaka. "Wena namalyanga tuwe ya nteezi mulilo mwa nzila, wa ku sa shwa u no mwaukaise." Ha n'a sweli ku lwahaka bunyemi cwalo, Kanolo a shokomoka mwa bucwañi mwa n'a bubami, mi a latela mucembele mwa mulaho. Ha sa mu suteleza, a mu buza a li, "Kuku, mu ya kai ni lizazi le? Hona foo mu ya kwa ku kupa kwai?" "Nyoko, nyoko, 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 kai? Zwa fa silumba tuwe. Kuku, kuku, ni kuku wa hao wa ka kai? U ni palelisa ku kupa kwai sina ni yo i kupa ku maho? Luwawa lo," mucembele a alaba ka bunyemi bo butuna maswe. "Kona mu bona mu canga mililo, mu zamaya hahulu. Mucembele mañi ya sa ini fela fa ndu? Cwale si mu utwa munati mwa pilu, nji mu utwa cwañi?" Kanolo a buza musali muhulu, nge a shwa ku seha. "Wena, ni li u zwe fa mukalan tuwe, ni ona mwendi ha u mutu, u silumba. Mwanana ya eza inge ya n'a lumilwe ki nja ya mutanganya. Zwa fa! Ni ka kwanyaula lubala." Musali muuna a si ka feleleza ni ku bulela, a lukulula lubaka ili kuli a nyule Kanolo, kono ka bumai a mu shuta ni ku wa busafa. Kanolo a mata ku liba kwa hae, a nze a seha maswe musali muhulu. A li, "Ni ona mwenda mu si ka ca kwa mahutu. Musali mañi ya sa utwi likelezo za batu? Mbali muloi ki yena ya ina fa lapa musihali ni ku zamaya busihu ha se ku folile. A nda!" Kauhanyo ya 4. Kanolo u kena sikolo. Manjekwa n'a sweli ku nyefula Kanolo cwalo, manzwi a hae ne li a, "Yena ya n'a zwezi luwawa lwani ki mañi? Kiñi ha n'a si ka lu foloza fela kambe lu shwile? Mwanana ya eza kuli inge ya n'a pilile a mano folozwa. Mwa bona mo lu ya? Mo lu yo matela, nji lu ya kai hona fani?" Kanolo ha sa sutelela kwa hae inge a mata cwalo, a bonwa ki mahe. Mendesi a mu katanyeza mi a li ku yena, "Ha u si boni? Si fitile hape, wena mwanana tuwe. U mutu kapa u silumba? Ni ona ba ku bapalisanga, kambe ba ku swalanga ni ku ku minisa mwendi ki ona u no ka saba. Mutu mañi ya sa sabi ni lizazi le li lila cwana? U na ni litaku kapa ki byona bihutu bya hao bye u sweli ku fatisa mwa lizazi cwana?" "Ima, ku bonahala kuli ki mina mu sweli ku no ni shonganga batu kuli ba ni bulaye. Nji ne mu ka ziba cwañi kuli ba batile ku ni minisa kacenu? Hape mu ambola cwañi litaba ze swana ni za bo Manjekwa? Ku bonahala kuli mu ni toile hahulu. Mwendi ne mu ni nopile fela mwa mushitu. Nji mutu ya si na bo ndatahe ne mu kile mwa mu bona kai?" "Wena mwanana tuwe, wa ni swabisa. Kwa Nangwe kaufela ki ko u yo fitanga. Bo Manjekwa u ba zibile ka mukwa ufi? Mi litaba ze ni ambolanga ni bona ki lifi? Wena luli konji u ni bulabulele zona hona fa." "Mu ka li utwa. Bo Manjekwa ne ba bulela kuli ni silumba. Hape ni mina mu li ni silumba. Cwale kanti ne mu ni fumani kai he?" Mendesi ni Kumoca ba seha hahulu ha ba utwa za Kanolo ni bo Manjekwa. Ba nahana hahulu se ne si tisize kuli bo Manjekwa ba bize Kanolo kuli ki silumba. Kono ba sa seha cwalo, bo Manjekwa ba to punya mwa Limuka. Mucembele a yo lata meto a bona Kanolo ni kaziba ka hae. A komoka hahulu mi a huweleza a li, "Mina batu ba mwa hae mu, mwanana yo ki mutu wa kwa batu kapa ki silumba? Bati u taha a ni latelela nzila kaufela mane haisi ku to li tii ni kwanu." "Esi mwa utwa ima ne ni mi bulelela? Ki bao ba sa bulela kuli ni silumba. Basali ba ba kuma fa ba no ikezanga mihela ni lizazi le, haiba ba tile kwa ku kupa kwai, mu ba time mwendi ki ona ba ka lukeha." Mendesi a utwa zeo, a ikalabela a li, "Batili ki mwanaka, libizo la hae ki Kanolo. Kono yena mwanana yo u ka ni tiseza litaba hona fa." Manjekwa a halifa hahulu mi a li, "Mu no ziba ku hulisa banana ka likute. Mwanana yo u taha a ni lwaha ka nzila kaufela ku si na se ni mu foselize. Ki mwa lwahaka. Ki mwa shwa ku seha. Ona cwalo fela mane haisi ku to fita ona cwana." "Mina basali tuñi, mu si ke mwa no ikezanga buhata. Ni mi lwahile litapa mañi? Ima, neba mina mutu ha lumelisa batu ba bahulwe, ha li kuku mu lumele, mu ya kai ni lizazi le? Ona fo ki litapa leo? Mbali muloi ki..." Na si ka feleleza ku bulela, mahe a mu camufa lulimi a li, "Kuza, u ka lu tolela, u bulela hahulu." Cwale Mendesi a hupula kuli a kenye mwanaa hae sikolo, mwendi ki ona a ka cinala. Silimo se si tatama Mendesi a yo ñolisa Kanolo kwa sikolo se ne si li fa bukaufinyana, se si bizwa Ngunyama Primary School, ili mwa sikiliti sa Kalabo. Kono muluti yo muhulu a hana a li na sa li mwanana fa lilimo ze ketalizoho. Mendesi a kwenuha ni mwanaa hae ku liba habo kwa Limuka. Kanolo ha sa kwanisize lilimo ze ketalizoho ka ze talu, mahe a mu hupulisa ka za sikolo, kono yena a hana a li, "Ni sa li mwanana." Kono banana ba mwa mukulo mo ba yo taluseza ticele Katapi kuli ku na ni mwanana ya sa keni sikolo mwa munzi wa Limuka. Ticele Katapi a liba kwa Limuka ili ku yo kolwisa ka za mwanana yo. A yo komoka hahulu ku fumana Kanolo inge a sa keni sikolo. A buza mahe libaka la na si ka mu ñoliseza kwa sikolo. Mahe a mu alaba kuli na kile a mu ñolisa, kono na si ka amuhelwa kakuli ne li mwanana. A ekeza ku mu taluseza kuli makalelo a silimo seo na mu hupulisize ka za sikolo, kono yena muñi a hana a li na sa ikutwa bwanana. Cwale Mendesi a kupa ticele kuli a mu taluseze nako yeo mwanana a lukela ku kala sikolo, kakuli yena na sa zibi. Ticele a mu alaba kuli mane nako ne se i fitelezi, kakuli mwanana u swanela ku kala sikolo ha kwanisa lilimo ze supile. Kono nihakulicwalo ticele a mu kupa kuli a mu tise kwa makalelo a silimo se si tatama, ili kuli a kale sikolo. Mwa silimo se si tatama, ka lizazi la ku kwalula likolo ha se li fita, Mendesi a taluseza Kanolo kuli a zamaye ni banana ba bañwi kwa sikolo. Ha ba yo fita kwa sikolo, ticele a kubukanya bana ba sikolo kaufela fa ndembela. A laela bana ba sikolo ba ne ba tilo iñolisa kwa sikolo kuli ba kene mwa sitopa, mi ba bañwi kaufela a ba abela misebezi. Nihaike biheta bya n'a tinile ticele ne bi lekilwe inge bi li bye binsu, ne bi fetuhile buseta bakeñi sa ku tokwa polishi ye nsu, mi ne bi shwile maswe. Minwana kaufela ne i umbuka fande, ni kwa n'a tinile masokisi a n'a punyehile maswe kwapili ni kwa masito, mi n'a apesa fela lingo za mahutu. Ha n'a yemi cwalo fa ndembela n'a bonahala inge wa mangombwe bakeñi sa biheta bye ne bi felile lineku li li liñwi la masito a byona. Cwale ha s'a feza fela ku abela banana misebezi, a kena mwa sitopa kuli a kale ku ñola bana ba sikolo ba banca. A taluseza bana ba sikolo kaufela kuli ba mu taluseze mabizo a bona, mabizo a bo ndataa bona, munzi ko ba pila, mane hamoho cwalo ni silimo sa ku pepwa, haiba ne ba ziba. A kala ku ba ñola cwalo mane a to fita ku Kanolo. Ticele a buza Kanolo a li, "Ki wena mañi?" "Ki na Kanolo," mwana a alaba bo muluti. "Kanolo mañi?" muluti a buza. "Kanolo fela," kwa alaba Kanolo. "Kanolo fela cwañi? Ni buza ndataho," kwa bulela bo muluti ka bunyemi. "Ba inzi kai?" Kanolo a buza. "Ni li, ndataho ki mañi, libizo la hae?" Ticele a inula toho ni ku mu lubukela, mi a mu yukaukela ka buhali bo butuna. "Oho! Mendesi," Kanolo a alaba. "Mendesi ki maho, ni bata la ndataho," kwa laela muluti. Banana kaufela ba seha hahulu ka ku utwa likalabo za Kanolo. Cwale Kanolo a nyema hahulu ni ku ba halifela a li, "Mu sehañi? Ki ona bi ikeza misinga mwa milala inge minwana ye mwa makatulo a bo muluti." Ticele a italima kwa mahutu a hae ka maswabi a matuna. Banana kaufela ba talima kwa minwana yeo, mi ba i bona ya li kuumbu ka mwa biheta bya hae, mi ba seha hahulu ka lishendo la Kanolo. Ticele a halifela bana ba sikolo kuli ba kuze, kono inge ili ka maswabi luli. A ipulela mwa pilu ya hae a li, "Kweli ye, konji ni leke makatulo a manca, ku pale ku mane. Ona cwana inge ha ni mubeleki, ne lu li bati." Muluti a ekeza ku buza Kanolo a li, "Mwanana tuwe, lisheya li ye kwahule, ni taluseze libizo la ndataho." "Hau, mu bata kuli ni bulele kuli ki mina nji?" Kanolo a buza bo muluti. "You bloody fool, son of a bitch! Wena u hupula kuli na kona ku ba ndataho? Maho ya eza kuli ku nunka kwa hae inge nja ye futile, kono kaufela ki masila, ki yena ye u hupula kuli na kona ku nyalana? Stupid idiot!" Muluti a nyema. "Se mu kala ku shendeka batu ba ba siyo kwateni. Ona fo mutu ha ka mi shenda, kona mu ka yemiseza bito bya mwahalimu inge nja ye kapile mwa kacipembe." Bana ba sikolo ba seha hahulu ha ba utwa cwalo. Ticele ni yena a nyema maswe mi a kala ku kwena-kwenisa Kanolo kuli a mu shape. Kanolo a picoka-picoka mwahal'a bana ba sikolo inge a tana fa lipula za bona. Ticele a laela bana ba sikolo ba babeli kuli ba yeme mwa munyako kuli ba mu swale ha n'a ka zwa, yena ha n'a sa mu kwena-kwenisa cwalo. Cwale Kanolo a iponela ka ku tulela mwa lihaulo ni ku mata. Ticele ni yena konji ha yo lengana mwa lihaulo mo ni ku ndongwama Kanolo. Kanolo a libisa ticele kwa libapalelo la mbola ni ku kala ku potoloha libapalelo leo ba nze ba indongwami cona cwalo. Bana ba sikolo ni bona ba undumuka mwa keleke ni ku kala ku buha Kanolo ni ticele mo ne ba sweli ku ikwena-kweniseza inge ba sweli ku ceha maswe. Kanolo a labula maswe ticele. Ticele n'a palelwa ku mata hahulu bakeñisa biheta bya hae be ne bi sikami-sikami kwa masito. Cwale Kanolo a sa lemuha kuli bana ba sikolo kaufela ne ba mu buha, a kala ku mata ka busafa maswe inge a supile munwana mwahalimu, ili ku talusa kuli n'a lakana ni ticele mi ki yena ya mu shakuzi. Mumatelo wa Kanolo wa nyemisa maswe ticele mi a ekeza kwa lubilo kuli a mu swale kapili inge a li, "Ha lu ye ko, konji ni sa ku swali kacenu, u nama ya ka namalyanga tuwe." Meto a ticele n'a lubukezi fela mwa likoshi la Kanolo. A namulula lizoho kuli a mu lambele. Ka bumai, ticele a to icuncula fa simpuni sa sishingwa se ne si si ka felelezwa ku pumbulwa hande. Sa mu pazula munwana o mutuna wa nzohoto, nihaike n'a tinile byona biheta bya hae byeo. Ticele a wela fafasi ni ku kala ku bokolola maswe. Kanolo a sa lemuha kuli ticele n'a ikolofalelize a yema mi a li, "Nyo! Mu lukehile. Mutu ya kuma foo a no hanelanga ku no mata-matisanga banana mane haisi ku yo kena ni mwa mahaulo." 5. Kwa kuta. Kwa naule-ule, ticele a tuhela ku lila, mi a inyungamena fela, mali ona n'a sweli ku lota ka buñata. Bana ba sikolo ba bañwi ba yo zibisa ticele yo muñwi wa libizo la Njolomba ka se ne si ezahezi. Njolomba a taha ni ngolobani, mi a mu sundela kwa sipatela se ne si inzi bukaufi sa libizo la Shuku. Ba mu fa likalafo ze swanela. Hasamulaho wa sunda a fola, mi a kala misebezi ya hae. Cwale kweli ha se i ya inze i fela, ticele Katapi a nahana ka mwa n'a ka itusiseza masheleñi a n'a ka hola. A lemuha kuli ha n'a ka leka makatulo, n'a ka falaza sico mwa ndu. Kono hape a nahana kuli a ine ona cwalo ni byona binyatela bye biheta bya hae n'a sa ikutwi ku lukuluha. Cwale ki a hupula ku leka bashemi ba Kanolo summon, kuli ha n'a ka wina muzeko, n'a ka fumana fateñi pene ya makatulo. Lona lizazi leo a ya kwa kuta ni ku yo leka summon. Mendesi a yo amuhela summon yeo, ni yena a lela ku leka ticele Katapi summon bakeñisa ku shobaulwa ki yena ticele mwahal'a bana ba sikolo, ka ku taluswa kuli n'a nunka. A zibisa bashemi ba hae ni ba muzi kaufela. Lizazi la mizeko ha se li fita, likwata ze peli zeo za ya kwa kuta. Mwa kuta ticele a kupiwa ki manduna kuli a fe sitatimende sa hae. A fa nihaike ne si sa utwahali hande. Ne sa tatululi litaba kaufela. A sa feza, kuta ya laela Mendesi kuli ni yena a fe sitatimende sa hae. Kono a tokwa ku eza cwalo kakuli ne ku si na za n'a ziba, mi a li ya n'a ziba ze ne ezahalile ne li mwan'a hae Kanolo. Cwale kuta ya li mwanana ya n'a kuma foo ku Kanolo n'a sa swaneli ku fa sitatimende mwa kuta ya mulao kakuli h'a zibi libaka leo batu ba yelanga kwa likuta, mi n'a si ke a tatulula ka moo kuta ne ka tokwela. Kuta ya li, Kanolo n'a ka buziwa fela lipuzo, kuli a no alabanga fela. Cwale kuta ya kala ku buza lipuzo. Ki kabakalañi ha ne u lwahaka ba bahulu? Kwa buza kuta. Kanolo a alaba a li, Ni lwahile bo mañi? Bo ticele Katapi, kuta ya alaba. Kuli cwañi? Kanolo hape a buza kuta. Kuta ya palelwa ku punda matapa, mi ya kupa ticele Katapi kamba n'a hupula matapa kaufela a n'a mu lwahile. Kono ticele a cinca sitatimende, a li, Ne si ku lwahiwa matapa, kono ne li mashendo. Cwale kuta ya ekeza ku buza Kanolo, Ne u si ka ba lwaha kanti, kuti ne u ba shendaka? Ki kabakalañi ha ne u shendaka mutu ya kutekeha cwana mwa silalo mo? Ki bona ba ne ba kalile ku shenda bo ma kuti ba nunka inge nja ye futile, mi hape kuti bo ma ba na ni masila hahulu, mi ha ba koni ku ba nyala. Cwale wena se u bulela cwañi ha se u utwa cwalo? Hakuna. Ne u si ka ba shenda? Batili, ne ni bulezi fela kuli ba shendaka batu ba ba siyo kwateñi. Kambe ba teñi kwa ha ne ba ka ba shenda, ni bona ne ba ka ikutwa bumaswe. Cwale kuta ki ha i kupa ticele, Muina situlo, ha mu taluseze kuta matapa kapa mashendo a n'a zwa mwa mulomo wa mwanana yo. Ni itumezi shangwe, mwanana yo n'a ize, Biito bya ka bi swana inge bya nja ye nwile ka cipembe. Ha ki matapa ona ao? Cwale kuta ya buza mwanana wa libizo la Mwaloki, ya n'a bizizwe kuli a to fa bupaki. Mwanana a talusa litaba kaufela, ku zwa fo ne li kalezi mane ku yo ungula, ka mwa n'a nanulezwi ki ticele wa habo mwa ngolobani. Kuta ya lemuha kuli Kanolo n'a si ka shenda ticele, kono n'a talusa kuli ticele n'a ka ikutwa hahulu bunyemi ha n'a ka shendiwa ki mutu, mi bunyemi bo ki bona bwa n'a talusa kuli ki mona mwa n'a ka bonahalela hasamulaho wa ku shendiwa. Ticele a nyema maswe ni ku kala ku bulela, a li, Na fela ha ni na litohonolo. Ni mutu wa bumai linako kaufela. Sikolo sa ka ni si keni ka manyando luli. Mambunda ba ni ñalezi mwan'a bona kuti ni nyale, ni si ka lela. Musali yo muñwi n'a kile a mata ni sapalo sa ka se ne ni lata hahulu fa siemboka sa Mwanangwe, nihaike se ku fitile lilimo luli. Cwale zeo... N'a si ka feleleza ni ku bulela za n'a bata ku bulela, Mendesi a utungula mululwezo mwa kuta. Kuta kaufela ya komoka mi ya kuza tuu ku libelela seo Mendesi n'a ka bulela hasamulaho wa mululwezo wa hae woo. Malena ka, ku sa mi sinyeza nako, ndatahe Kanolo kale a fumaneha. Mwanana yo ha inzi fa u pila fela ni na mahe, ndatahe n'a sa zibwi, konji kacenu le ha to ipunya isali yena. Sapalo seo se si buleliwa kuli ne si uzwizwe fa siemboka sa Mwanangwe, kauke ki se mwa ndu ya ka ni kacenu le, ki se sifubelu, mi mwa mukokoto si ñozwi Kings. Muuna ye ne ni lumelani ni yena fa siemboka sa Likwali seo n'a ni picukile fa swalala. Ni itumezi ku Mulena Mulimu ya n'a kenyize muhupulo mwa pilu ya bo ticele kuli ba leke Simon ye, kanti zeo kaufela ne li misebezi ya Muñ'a Bupilo kuli ba to zibana ni mwan'a bona bati. Malena ka, ni itumezi luli, ni felize shangwe. Mwa kuta kwa kuzwa tuu, hasamulaho manduna ba ñuñunela mwatasi mane mafelelezo a li muñwi a yo tumuka. Ku mina bo ma Kanolo, ni kupa kuli sapalo seo si tahe kamuso kwanu kwa kuta, ilikuli si to fa bupaki. Taba ye ha i sa ya ni kwahule, i ka felela ona fa. Ha ku na mutu ya kondile hande ya n'a kile a leka mwan'a hae Simon a sa li mwanana cwana. Ha ba zwa mwa kuta Kanolo ni mahe, ba kwenuha kuli bahabo kwa limuka. Mahe a lulweza nzila kaufela, Kanolo ni yena a tusa mahe kwa ku lulweza ka ku nata-nata lizoho fa mulomo. Ha se ba yo fita, Mendesi a taluseza batu kaufela ba mwa hae ze ne ezahalile kwa kuta, mi ni bona ba taba hahulu ka ku ziba ndatahe Kanolo. Habusa Mendesi a isa sapalo seo kwa kuta, mi kuta ya si tatuba ni ku ikolwisa kuli ne li sa ticele, kakuli ticele n'a zibahala ka libizo la Kings. Kuta ni yona ya biza ticele kuli ni yena a to ikolwisa kuli ki yena ndatahe Kanolo. Ticele a tokwa ku waya-waya, a lumela fela mi a li, Ki ze bonwa. Ndatahe Mendesi, Kubanja, a taba hahulu ha hupula kuli ki fa n'a zwile fa mulwalo wa mwan'a hae, kakuli muuna n'a sa ziwi. A menya ka maswe ni ku kala ku omba-omba mwan'a hae Mendesi kuli n'a mu sepile hahulu. A taba hahulu ni ku taluseza Mendesi kuli ne ba punyize likishi fa mba. Kono nihakulicwalo, litaba kaufela ne li ambozwi mi litifo ne li petahalile. 6. Katapi u petisa bana ba sikolo. Lizazi le li tatama ku zwa fa mizeko ya kwa kuta, Kanolo a ya kwa sikolo, ticele Katapi a mu talimisisa mi a nyunga toho. A wisa toho ya hae ni ku talimela kwa minwana ye mwa makatulo a hae mi a nyunga toho hape. A mu talimisa hape mi a ipulela mwa pilu a li, "Kono, ki niti mushimani yo luli ki mwanaka, kakuli sibupeho sa hae si sutelezi ku sa ka. Ngamba ye u i hozize na. Cwale ona mapunu a hae a ki ona a ka ni zinga moya. Cwale na, ni ka kwanisa ku mu apesa ko ni pala ku ikapesa, ku apesa bihutu bya ka be. Ka nako ye swana ni apese musalaa ka, ni ku ba fepa kaufela." Nihakulicwalo, ki ze bonwa. Komu ha i imelwi ki manaka a yona. Cwale ticele Katapi a ñolisa mwanaa hae kuli ki yena Kanolo Katapi. A mu laela kuli a kute kwa hae ku bo mahe ilikuli a yo itukisa ku tutela ku yena ndatahe. Kanolo a lumela mi a talusa kuli nako na ka yo kuta habusa. Kanolo a longoka mwa sitopa ni ku liba kwa Limuka. Ticele Katapi a mu talimisisa hahulu ka mo na apela a okiseza kaziba ka hae ha na longoka mwa sitopa seo. Kanolo ha sa fita kwa hae, a taluseza mahe kuli bo ndatahe ne ba mu bata ilikuli a yo ina ni bona. Mahe a tokwa puo, mi a itumela a li, "U zamaye mwendi u ka yo apala libyana za kwa batu, u yo ca ni kwa lico za Sikuwa ze ba ikola maticele." Cwale Mendese a liba kwa mukomena ni ku yo katela Kanolo ngulu ya ku shimba. Kuku wa hae Kubanja a mu sepisa kakopo ka mabisi a temile. A tama-tama twa na swanela ku shimba kaufela, a nahana kuli a shimbe mbonyi ya na cezi kwa mulaho wa ndu ya mahe, ye ne li kumiseza fa mañwele, kuli a yo i sunga kwa na ya. Kono a nahana kuli mahe na ka mu halifela, mi ki ha sa hupula kuli a tobe fela. Habusa, mahe a mu buza nako ya na ka funduka ka yona. Kanolo a talusa kuli na ka funduka manzibwana se ku folile. Cwale mahe a ya kwa masimu kakusasana, ilikuli ha na ka kotoka a to mu sindeketa. Kwa na sa ile cwalo kwa masimu, Kanolo a kumaula mbonyi ya na cezi kaufela ni ku itama mañata a mabeli, mi a tamelela mañata ao kwa mutiyo, a funduka ni ku libala mabisi a ne ba mu sepisize bo kukwa hae. Lizazi leo kwa sikolo, ticele na sweli ku petisa bana ba sikolo manzwi a swana sina mutu, boma, bo ndate, bo kuku, zamaya, mane hamoho ni a mañwi cwalo. Ha na nze a ba petisa cwalo, a talima mwa lihaulo, mi a bona mucembele ya na tahela kwahule. Ticele sa bulela bana ba sikolo a li, "Ha lu yemeñi kaufela lu talime mwa mahaulo. Mwa bona mutu ya tahelela kwani?" "Eni," bana ba sikolo ba alaba. "Cwale mu latele ze ni ka bulela kaufela. Bo kuku!" muluti a laela. "Kaufela!" "Bo kuku," bana ba sikolo ba huwa. Muluti a ekeza a li, "Bo kuku ba zamaya. Kaufela!" "Bo kuku ba zamaya." "Zamaya. Kaufela!" "Zamaya." "Bo kuku ba lwezi mutiyo. Kaufela!" "Bo kuku ba lwezi mutiyo." "Mucembele. Kaufela!" "Mucembele." "Very good," muluti a lumba bana ba sikolo mwa Sikuwa. "Cwale nako ye mwa ziba mucembele ze i talusa, nji cwañi? Cwale fa ni bata kuli mu ni fe mabizo a bo kukwa mina kaufela, mane mwendi, ha ku lata, bona bani ba ba taha mwani, ki bo kukwa hae Kananga Mukete ona mo." Bana ba sikolo ba seha hahulu, ba nze ba latula. Yo ni yo u li, "Na ha ki bo kuku." Mutu yo a to fita fa sikolo ni mutiyo wa hae, a liba fela kwa lapa la yena ticele Katapi. Ticele a komokiswa hahulu ki za na bata mucembele yo kwa lapa la hae. Bana ba sikolo kaufela ba seha ba li, "Ki bo kuku a bo muluti." Ka bumai, mutu yo na si ka fumana mutu kwa lapa la ticele. A siya mutiyo wa hae mwa lapa ni ku ya kwa keleke. Ticele a talimisa mucembele yo ha na nze a taha cwalo. Bana ba sikolo ba kala ku ipetisa ba li nosi ba nze ba li, "Bo kuku ba zamaya. Bo kuku ba taha ku bo muluti. Bo kuku ba siile mutiyo wa bona kwa lapa la bo muluti." Cwale yo muñwi wa bana ba sikolo a li, "Mina, ha ki bo kuku a luna, ki bo kuku a bo muluti. Kiñi ha mu li bo kuku, bo kuku?" Yo ñwi a nyakisisa hande, mi a huwa a li, "Ki Kanolo! Kanolo! Ki Kanolo luli yani!" Ticele ni bana ba sikolo kaufela ba lemuha kuli luli ne li Kanolo. Cwale ticele a ikomokela fela ha n'a nahana manzwi a n'a petisa bana ba sikolo ka mwan'a hae. A mu batoka ni ku mu katanyeza fande, a mu buza za n'a lukulekile fa mutiyo. Kanolo a alaba kuli ne li mbonyi ni ngulu. Cwale ticele a mu taluseza kuli a kutele kwa lapa, a yo ipumulisa, mi n'a ka kala sikolo habusa. Kanolo a kuta ni ku yo ina mwa lapa. Ka nako ya n'a inzi cwalo Kanolo, mufumahali wa ticele, Patricia, n'a sweli ku tapa mwa lushoko. Ha feza ku tapa, a zwela mwa lapa ni singongolo sa hae se sinsu mwa n'a tapela. A saba hahulu ha bona Kanolo, kakuli n'a hupula kuli ne li sipulumuki. A mu lumelisa ka bonya. "Mu lumele, tate," kwa lumelisa Patricia. "Eeni," Kanolo inge a menya. "Mwa zuha?" "Eeni." "Lu ka mi tusañi?" "Hakuna." Patricia a ikomokela ni ku saba hahulu, kakuli ne ku si na sa n'a mu bulelezi munn'a hae ku ama za mutu ya n'a bona. Ticele ha s'a fita fa ndu ya hae ku zwa kwa musebezi, a talusa mufumahali wa hae kuli mucaha ne li mwan'a hae, mi n'a nze a ina ni bo mahe ku zwa fa n'a pepezwi. Cwale, ki ha n'a boni kuli ne i ka ba bunde kuli ba ine ni yena. Patricia a nyema maswe, mi a talusa munn'a hae mwa Simbunda ka ku talusa kuli n'a si ke a mu babalela, kakuli n'a si ka mu bulela kuli n'a na ni mwana kusili. Kono ticele a buza musal'a hae a li, "Ne u sa lati kuli ni be ni mwana kusili? U libala kuli wena u na ni mwan'a hao, Likisi, wa kusili? Mwan'a hao mane ki yo muhulu ni ku yo wa ka, ka lilimo ze peli. Cwale haiba ha u lati ku mu babalela, u zwe mwa lapa la ka, u kute haenu, ni ka siyala ni mwanaka, lu ba babeli ona cwana." Ticele a kutela kwa musebezi wa hae. Kanolo a menyeza Patricia ka ku utwa manzwi a ndatahe. "Zwa fa! Si shanaunela mañi? Fuseki!" Patricia a hanyaukela Kanolo. "Cwale ze ni ezize kiñi?" Kanolo a buza mahe. "Zwa fa, nja tuwe! Konji ha sa ikwahule ndataho, ni ta ku lukisa. Mwanaka Likisi ha ini ni na. Cwale na ni ikeze bukuba bwa ku uta mukala wa mutu. Ku shwa! Lu ka bona." 7. Kanolo u tapa kwa mahutu. Kwa mafelelezo a kweli yeo, ticele Katapi a hola pene ya hae, a tama lieto la ku ya kwa nkambe ya Kalabo ili ku yo bata makatulo a manca. Ha n'a nze a zamaya cwalo, a katana mitangana ba babeli ba ne ba zamaya ba lekisa libyana. A lekela Kanolo kaputula ni hembe, mi a talusa mitangana bao kuli ha ne ba ka fita fa sikolo sa Ngunyama, ba siye libyana zeo ku mufumahali Katapi ilikuli a fe Kanolo. Ticele a ekeza musipili wa hae. Mitangana ba to fitisa hande libyana zeo ku mufumahali Katapi, mi ba mu taluseza kuli ne li lekilwe ki ticele, mi kuti mufumahali Katapi a fe mwana ya fa ndu. Mufumahali Katapi a buza mitangana bao kapa munn'a hae n'a lekile ni delesi. Mitangana ba latula ba li ze ne lekilwe ne li zona ze ne fitisilwe fela. Cwale, Kanolo ha utwa zeo kaufela, a menya ni ngamba ya hae ka ku ziba kuli ne ku si na mwanana yo muñwi fa ndu kwand'a yena fela. Cwale, mitangana ba ishimbula. Patricia a nyema maswe ni ku buza Kanolo za n'a menya, a li, "Si menyezañi se? Si hupula kuli ki libyana za sona ze?" A ekeza mwa Simbunda a li, "Bibalo bya munange Likisi ebi," ili ku talusa kuli, "Ki libyana za mwanaka Likisi ze." "Ni utwile kale ha ne ba bulela kuli bo ndate ki bona ba ba lekezi mwan'a bona. Mu bata ku ni puma sikamañi? Likisi, Likisi! Ha na bo ndatahe nji?" Kanolo a ikwangela. "Obe nji ku leke, ange ku njizanga bukuba, une ibuko. Kawavi mene evilelo." Patricia a ekeza ku kobisa Kanolo mwa Simbunda. Cwale Kanolo a tokwa ku bulela ze ñata kakuli n'a ziba hande kuli ndatahe ha n'a ka yo kuta kwa n'a ile, n'a ka to mu fa zona. Ticele a yo fita manzibwani kwa boma, mi a lobala. Habusa a leka makatulo. A yo fita ni kwa maofisi a habo. Kwa maofisi a yo fumana liñolo le ne li talusa kuli n'a hulisizwe fa musebezi wa hae, mi kacwalo pene ya hae ya hola ka kweli ne ekelizwe. Ha s'a feza zeo kaufela, a kutela kwa sikolo sa habo, mi a to fumana lubasi lwa hae ba iketile. Ticele Katapi ha s'a to fita, a komoka hahulu a fumana kuli Kanolo n'a sa tinile siziba sa hae seo a mano mu lekela libyana ze nca. Patricia a lemuha kuli munn'a hae n'a komokile. Mi a saba kuli mwendi n'a ka buza za libyana zeo Kanolo inge a teeleza. Ki ha s'a luma Kanolo kuli a yo lwalela bwandilala bwa ku to futumaleza bo ndatahe mezi ka sishemo sa mushemi ku mwana, ili ku bonisa munn'a hae kuli n'a lata hahulu Kanolo. Kanolo a ya kwa ku bata bwandilala boo. "Ki kabakalañi Kanolo a sa apezi siziba inge ni mu lekezi liapalo ze nca?" ticele a buza musal'a hae. "Mu mu lekezi liapalo? Bati mane mu ezize taba ye nde ya ku yo mu lekela liapalo, kakuli luli mwanana yo mapunu a hae a lu swabisa kwa batu. Ha mu ni fe zona, ni ka to mu fa." "Ona foo, na mu ni libezi. Nji cwañi? U ni taluseza kuli mitangana ba babeli ba ne ba lekisa libyana ne ba si ka to fita mabani?" "Mitangana bafi? Ha ku na mutu ye ni boni kwanu mwa li ku yela," Patricia a alaba. Ne ni lekezi Kanolo liapalo ni ku ba kupa kuli ba to ni fitiseza zona kwanu. Haiba ba ni putelezi, ni swabile hahulu, kono ne ba bonahala ku sepahala hahulu. Kono ki ze bonwa, ni ka mu lekela li sili. Kuli mazazi a ku na ni za ku sepa mutu, awa, Likisi wa ku nyanda, yena ne mu si ka mu lekela kwateñi. Likisi wa sikamañi? Ana ndatahe nji? Ha u sa mu lekeli ka masheleñi a hao kiñi? Ni ziba wa ka mwana, isiñi zeo za Likisi, Katapi a alaba ka buhali. Ticele Katapi a lika mwa n'a konela ka taata ku batela Kanolo libyana za ku mu yoliseza, kono masheleñi a pala. A hupula fela kuli konji mafelelezo a kweli ye tatama hape. Kanolo a pila ona cwalo mwa kaziba ka hae, mi a saba ku buza ndatahe ka za libyana za n'a boni, kakuli n'a nahana kuli mwendi ne se ba utwani ni bafumahali ba bona kuli ba si ke ba mu fa zona. Cwale zazi le liñwi Ticele Katapi n'a sa ikutwi hande, n'a ikutwa ku cisa mubili ni silani. A siela banana musebezi wa ku ñola ha n'a sa litela nako ya ku kotoka kuli i kwane, mi yena a kuta kwa ndu ku yo ipumulisa. Kwamulaho wa hae, Kanolo a swalwa ki mushamo, a palelwa ku zwa mwa sitopa kuli a ye kwa tulimbalimba, kakuli bahabo ne ba mu sehanga mwa n'a zamaelanga. Hape la okisa kaziba ka hae, a ina inge a itibatibela, kono mafelelezo mushamo ya shulumuka mwa kaziba ka hae. A unda maswe, kono a lemuhiwa ki kasizani ka ne ka inanga bukaufi ni yena, mi ka huwa kuli, "Kanolo na ishamezi." Banana kaufela ba yema ni ku to nangela mwatasi a sipula sa Kanolo. Inge a sa inyongamezi ona cwalo, ba kala ku opela, "Si lutela mwa ndu taka ya luna, si lutela mwa ndu taka ya luna, ne ni li ki na, kanti ha ki na, kanti ki mañi, kanti ki Kanolo." Banana ba mwa litopa ze ñwi ba taha inge ba opela pina ye swana, kono ba sa zibi kuli ya n'a shamezi mwa sikolo ki mañi. Kanolo a sa lemuha kuli ne ku taha banana ba bañwi, a yema ni ku kopana ni bana ba habo, mi a kala ku tulaka-tulaka ni ku opela pina ye swana, ilikuli ba ba zwa kwa litopa li sili ba si ke ba ziba ya opeliwa. Cwale banana ba sili bao ba kala ku buza kuli ba zibe ya n'a opeliwa, kono ne ku si na ya n'a ba alaba, kakuli mañi ni mañi n'a shwela fela fa ku opela. Ticele Katapi a zusiwa ki lilata leo, mi a taha ni ku to lukulula banana kuli ba ye kwa mahae. Kono niha ne ba zwile cwalo, ba ekeza ku opela pina ye swana, mane ku fitela ba hasana. Kanolo a sa yo fita kwa lapa, ndatahe a mu buza se ne si ezahezi, se ne si siza banana lilata cwalo, nako ya ku kotoka i si ka kwana kale. Kanolo a talusa kuli ne ba bulaile namushinji. Ticele a tokwa ku buza ze ñata. 8. Kolofalo ya Patricia. Kweli ye tatama, Ticele Katapi a lekela Kanolo libyana li sili, a li tisa isali yena ka sibili, mi a to fita a taluseza mufumahali wa hae kuli n'a tokwa Kanolo ilikuli yena a mu fe zona mwa mazoho a hae. Patricia a latula kuli n'a sa zibi kwa n'a ile Kanolo. Kono ka litohonolo ni yena Kanolo a to kena mwa lapa, ndatahe a mu taluseza kuli a itikanyeze mwa liapalo za n'a mu lekezi zeo. Batili, kono a swanela maswe mwateñi, mane Patricia ki a bata ku mu timelela. Patricia a utwa hahulu muna, a nahana kuli zeo ne li ze nca ku fita za n'a patile, ze ne lekilwe fa salaula ya mwa nzila. Kanolo a menya hahulu, mi Patricia a fela hahulu pilu. Cwale Ticele Katapi a sa bona kuli mwan'a hae n'a tabezi hahulu libyana zeo, a zwela fande ni ku ya kwa ku hata-hata. Kanolo kwamulaho a nga minwana ya hae ye mibeli ya supisanga, ni ku hoha linama ze kwatasi a meto a hae a nza a bulukezi Patricia, mi mwa pilu ya hae inge a li, "Woo!" Patricia a fela hahulu pilu ku bona cwalo. Kanolo yena a shwela fela fa ku seha. Patricia a felelwa ki minahano bakeñisa bunyemi, mi a pamula capu ni ku mu umisa yona kuli mwendi ki ona ha na ka tuhela bukuba bwa na eza. A nanulela capu yeo mwahalimu ka maata a matuna hahulu, ka bumai mufinyana wa yona wa yo nata mwa limota la ndu. Capu yona ya kuleha ni ku holofaza maswe Patricia fa liheta. Patricia a alabana fafasi, a nza bokolola maswe mwa sishobo sa habo sa Simbunda, mali a kala ku ngonga maswe. Cwale Kanolo a sa lemuha kuli mahe na itemile, a mu sutelela mi a li, "Nyo! Mu lukehile. Ni ona kambe mu shwile fela, kakuli kambe ne si ka mi lema kambe ki ne a shwile. Ha mu swabi ku no utwelanga ni banana muna. Ni lapela fela kuli mane kambe ba yo mi fulula kwa..." Na si ka feleza ku bulela pulelo ya hae, ticele a to kena inge a mata bakeñisa lilata la na utwa a sa zo funduka-funduka. A to fumana Patricia a nze a alabana fafasi ka busafa maswe, a si ka itama ni mulepo. Cwale Kanolo ki ha sa talusa ndatahe a li, "Ne ba bata ku ni lema capu, kakuli kuti mu lekezi na fela libyana, ku siya Likisi. Cwale capu se i kuleha mwahalimu ni ku ba lema fa liheta." Ticele a komoka hahulu, a longa musalaa hae mwa ngolobani ni ku mu sundulela kwa sipatela sa Shuku. Mwa sipatela mo a yo ina mwateñi mazazinyana, mi hasamulaho a lukululwa. Patricia a sa lukuluzwi, a kutela kwa lapa la habo. Ticele Katapi a ba kopanya hamoho ni Kanolo ni ku ba buza mo ne ku tezi kuli a holofale. A buza musalaa hae kuli a taluse mo ne ku tezi. Kanolo na sweli ku ni lwahaka. Hona fa ni ha mu zwela fande, yena sa kala ku ni seha ni ku ni bonisa mwa meto. Cwale se ni li ni mu shape, kakuli ha ni sepi kuli na kona ku palelwa ku mu shapa ha fosa. Na ni mushemi wa hae sina bo mahe ba mu pepa. Cwale ni li ka li ku bata katupa, ha ni ka fumani. Ki ha se ni nga capu kuli ni yo lema katupa, kanti ni yona ne i si ka kweseha hande. Se i shokoka ni ku ni holofaza. Cwale mwanaa mina yo, mu mu bulelange kuli a no kutekanga bashemi ba hae. Na, ha ku na fo ni shutana ni. Ha ki nako ya ku kala ku eleza Kanolo ye. Ni bata ku ziba ze ne ezahalile. Kanolo, ne ba itemile cwañi capu bo maho? Katapi a swala Patricia fa lulimi ni ku buza Kanolo. Ne ni tabile hahulu ha ne mu ni lekezi liapalo ze nca. Ki ha se ni menya, kanti bona ne ba sa utwi hande kwa pilu. Se ba ni bulelela kuli mwanaa bona Likisi ba ka yo mu fa libyana zani ze ne mu ni lekezi kweli ye felile. Se ni ba alaba kuli, "Ni na ba ka ni lekelanga ku ya ku ile." Se ba ni fumbela kuli kanti na ku bulaya, Likisi ki yena ya ka yola. Se ba nga capu kuli ba ni leme. Se i kuleha fa limota ni ku ba lema fa liheta, Kanolo a alaba ndatahe. Likisi a to yola Kanolo mwa lapa mo? Libyana za pili li ka ya ku Likisi? Kanti ne li to fita, ne ba mi pumile cwañi? Kanolo a kenela makande fahali. Kuza, ni sa ambola. Ne u ni boni bukuba bwa ku ku amuhela mwa lapa mo. Ba mano ku leleka bashemi ba hao. Libyana za pili na li bata ona fa. Ha ni ka zuha kamuso ni li boni. Ha ni sa li boni, ni si ke ku ku bona fa lapa fa. Ki muna o cwañi wo? Zamaya u yo li shokomona ko u li patile. Cwale Patricia a kala ku lila, mi a yema ni ku yo shokomona libyana zeo kwana ka maswabi luli. A li nepela Kanolo, mi yena a kuta kwa musiyo ni ku yo itobaza. Mbo kaufela ne li maswabi. 9. Kanolo ni tundanji. Kanolo ne li mutu ya na lata hahulu makishi. Na lata hahulu ku ipangelanga makishi a hae kwa macacani a na li kwa mulaho wa ndu ya habo. Ha na li mwa sitopa sa bubeli, inge a na ni lilimo ze 10, Kanolo a ikumbuta kuli kambe ni yena na ile kwa mupato. Mwa kweli ya Kandao, ne ku kile kwa ba ni mukiti wa ku kenisa banana kwa mukanda. Mukiti wo ne u bezi fa sibaka se ne si bapani ni sikolo sa habo Kanolo. Mukanda wa yahiwa lizazi le ne li tatama, kwa kala ku opeliwa lipina za sizo sa Simbunda. Kanolo ni banana ba na bapalanga ni bona ba yaha kapapela ka mukanda mwa macacani kwa mulaho wa ndu ya habo. Ba panga makishi a mifuta-futa mane hamoho cwalo ni mashamba. Ba beta cwalo ni tuliziso to ne ba lizisanga ha ba utwa tundanji kwa mukanda wa luli inge tu liza. Tundanji ha ne tu shetumukanga ku ya kwa ku shuta litapi kamba kwa ku tapa, ne tu itwisanga mubila wo ne u fita kwa mulaho wa sikolo. Kanolo na nza tu talimisanga hande, talimisanga hahulu mo ne tu apalelanga, ni mo ne tu shimbelanga lika kaufela. Cwale la Mukibelo, Kanolo n'a sweli ku selaela miloho mwa simu ya habo kwa njelelo. Ha yo lata meto a bona munyololo wa tundanji to tu ketalizoho ni cilombola wa tona, Ndumba, mwanana ya n'a kile a timiwa ngulu ha mano kumula mililima ye milalu. A matela kwa mukanda wa hae mi a yo tina kaziba ni mashamba, a tina cwalo ni kakuwani ka n'a pangile a ka swana ni tukuwani twa tundanji. A nga kashito ka hae hamoho cwalo ni likapa la ku katela bulo. A tuya tundanji kuli tu ye kwahulenyana. Ha se tu ile a shetumuka ni ku tu latelela inge a sweli ku opela pina ye ne tu opela. A nyomaeta tundanji mwa nzila ye ne tu fita. Ndumba a yabuka sina mutu mwa bucwañi, mi bahabo ba ekeza musipili wa bona. Ndumba n'a undile cwalo mwa bucwañi. A utwa mutu ya n'a taha inge a opela mwa mulaho. A tokwa ku isa kwateñi pilu kakuli n'a hupula kuli mwendi ne ku na ni kandanji ka ne ka yabukile sina yena. A unda ona cwalo mane Kanolo a to fitelela mi n'a si ka lemuha kuli ne ku yabukile mutu. Ndumba a teeleza hahulu kwa pina ye ne i opeliwa ki Kanolo mwa Simbunda se ne si fosahalile a maswe. Cwale Kanolo a sa fitelezi, Ndumba a shokomoka mwa bucwañi mi a akufela Kanolo inge a hupula kuli ne li kandanji. Kanolo a itemuna inge a sweli ku opela ona cwalo, mi a bona Ndumba a zwa mwa nzila ni ku mata. Ndumba a komoka mi a kala ku mu matisa. Ndumba ha sa lemuha kuli ne li Kanolo, a yema ni ku ikomokela. A mu talimisisa mwa n'a matela ni mubonahalelo wa sindanji, a mu lwaha maswe mwa Simbunda mi a kala ku latelela bahabo. Cwale Kanolo ha sa lemuhile kuli Ndumba n'a tuhezi ku mu matisa, a yema mi a ngeta ka nzila ye sili ku liba ona koo ko ne tu ya tundanji. Ha se a yo fita bukaufi ni fo ne tu sweli ku katela tubulo, a tu shondaelela ni ku pahama kwa kota ya mutoya. A lemuha kuli Ndumba n'a si ka fita kale, mi a unda kwa kota ili ku litela fo ne tu ka feleza ni ku ishimbulula, kihona ha n'a ka kata bulo ni yena. Ndumba ha se a yo fita ku bahabo, a ba fumana inge ba sweli ku kata bulo. A ba taluseza kuli Kanolo n'a sweli ku ba latelela mwa mulaho. Ba ikambota kuli, ha n'a ka ba latela hape, ne ba ka mu bulaya ni ku mu nepela mwa mezi. Ba kala ku talima-talima kuli mwendi ne ba ka mu bona kono ba palelwa. Cwale Kanolo ha a utwa kuli ne ba ka mu bulaya, a wa kwa kota kwa n'a pahami, mi kaufela ne li sabo ya ku bulaiwa. Tundanji twa mu bona, mi twa kala ku mu matisa inge tu mu swakeza linja. Kanolo a fwankula maswe, ha se a itemuna a bona linja inge li mu tatami, li labuzi malimi a zona. Kanolo ha se a bona kuli linja ne li mu sutelezi, a kala ku li swakeza kwa pila hae ili kuli li fitelele kuli li si ke za mu luma. Linja ni zona mane za be za mu fitelela ka muhupulo wa kuli ne li swakezwa folofolo ye ne li sa boni. Kanolo a mata mwa mulaho wa linja mane a yo fita ni zona kwa hae. Linja za kala ku kutela mwa libala kwa bañi ba zona. Tundanji kaufela twa komoka mulyani wa n'a cile Kanolo wa kuli nihaiba linja ne li saba ku mu luma, twa kutela kwa ku kata bulo ni ku yo shuta. Tundanji ha se tu folile, kwa lukisiwa kuli ku be ni lilombola mwa kweli ya Muimunene, ili ku tu zusa mwa sikenge. Lizazi la lilombola ha se li fita, kwa binwa busihu kaufela mane konji Pungwe. Lizazi ha se li pazula, museme wa yaliwa fa patelo ili fa ku to binela tundanji. Tundanji twa kala ku bina ka li kañwi ka li kañwi. Kanolo a liba kwa lilombola ili kuli a yo buha mo ne tu binela tundanji. Kandanji ka pili ka taha, mi ka kala ku bina inge ka lubukezi maswe. Ha se ka felize, ka yo kena mwa ndu ye ne tu lukiselizwe. Kanolo a matela kwa kapapela ka hae ni ku yo ipaakanya sina mo ne ka bonahalela kandanji kao. A taha a nze a shondaelela, ha se a to fita a ipata kwa mulaho wa ndu ye ñwi. Ha n'a sa libelela kandanji ka ne ka bina kuli ka zwe mwa ngoma, ka sa zwa fela Kanolo a icocomeza mwa ngoma, batu ba nahana kuli mwendi ne li kandanji ka muenyi ka ne ka zwa ku sili, ili kuli ka to zwela kwa mukiti tuna wo. Ba kala ku mu kambela, mi a bina ka taata nihaike n'a sa lateleli hande mubinelo wa lipina. Ba kala ku mu taela masheleñi, mi n'a hananga ku a fa Chilombola ya n'a swala masheleñi kaufela, ni yena Chilombola a ikomokela fela. Cwale yo muñwi wa bahulu kwa mukanda a lemuha kuli kandanji ka ne ka bina ne ka si ka lutiwa hande. A buza ka buhali a li, "Lyau, mu ne yau, bakwetu?" Fo mwa Simbunda kikuli, "Ki mañi yo? Ki mwana mañi yo, bakuluna?" Kanolo ha sa utwa cwalo a comoha mwa ngoma ni ku mata maswe ku liba habo kwa sikolo. Mambunda ba mu tatama kono ba palelwa ku mu swala. Ndumba a mu kakanya kuli ne li Kanolo. Mukiti ha se u felile, Mambunda ba zekisa bashemi ba Kanolo ni ku ba lifisa puli. 10. Makanganjamba. Kanolo ha se a kwanisize lilimo ze 12 inge a kena mwa sitopa sa bune, grade 4, a ketwa ku ba mueteleli wa bana ba sikolo, bakeñisa kuli ne li yena ya n'a bonahala buhulu ku ba bañwi. Sona sikolo ne si felela mwa grade 4. Cwale zazi le liñwi, ticele Katapi a amuhela liñolo le ne li zwa kwa Nkambe, ku mu zibisa kuli mubusisi wa sikiliti sa n'a taha ku to ungeka mukopano fa sikolo sa habo. Mukopano wo ne u ezahalanga kwa makalelo a silimo ni silimo fa sikolo ni sikolo. Zazi le liñwi Patricia a bulelela basali ba n'a tolanga ni bona kuli ba ye mwa mushitu wa ku bata mahwahwa. Ba funduka ni tusaka twa ku yo shimbela mwateñi mahwahwa. Kanolo a ba kupa kuli a ye ni bona, kono Patricia a hana. A ba nyomaeta ba sa zibi kuli n'a taha mwa mulaho, n'a nze a ipatanga ha ba itemuna. Ha se ba fita mwa mushitu, ba hasana ni ku sela mahwahwa a mañata mane ba cikimanisa tusaka twa bona. Patricia a katana kota ya mahwahwa a n'a bata hakalo, a pahama ni ku unda tuu, ili kuli bahabo ba si ke ba to mu putelela. Basali ba kala ku ipiza ili kuli ba kutele kwa hae, kono Patricia ki ona a unda kwa kota inge a sweli fela ku poba mahwahwa ni ku ca. A mañwi n'a sweli ku wisela fafasi ili kuli kasaka ka hae ka talalele. Basali ba bañwi ba lemuha kuli Patricia n'a tondahala mi ba kala ku mu biza, kono yena a tokwa ku alaba. Mafelelezo mane, ba be ba nahana fela kuli n'a kutile a li nosi kwa hae ba sa zibi, ni bona ba ishimbulula. Ha ne ba hasana cwalo, Kanolo n'a latelela fela mahe mwa mulaho. Patricia ni kwa n'a pahama kwa kota, Kanolo n'a sweli ku mu bona. Kanolo n'a sa lati kuli a mu siye a li nosi mwa mushitu. Cwale, ha se a talize kakotani ka hae, a ina ni ku litela mahe fa n'a ka tulukela kwa kota, ilikuli ba yelela mo kwa hae. Kwa n'a sa inzi cwalo, inge a lubukezi kwa kota, konji a bona mahe inge a shulumuka kwa kota koo ka bubebe maswe, inge mutu ya boni noha, a to wela fafasi. Kanolo a palelwa ku seha kuli mahe a si ke a ziba kuli n'a li teñi fakaufi. Patricia a zuha fa n'a wezi kapili-pili ni ku longa mahwahwa a ne a kulumuzi mwa kasaka ka hae, ni ku itwesa kona. A funduka ni ku liba habo. Kanolo a litela hainyani kuli mahe a zamaye kabakanyana, ibe ni yena kihona a n'a ka itwesa kasaka ka hae ku mu latelela mwa mulaho. Ha se ba zamaile sibakanyana, Kanolo a bona mahe inge a lula kasaka ka hae. Kanolo a komokiswa ki kezo yeo, mi ni yena a lula kasaka ka hae. A ipulela mwa pilu a li, "Kanti Mambunda ni bona ba katalanga mane ku lula mushimbo ni ku ipumulisa cwana?" Kasamulaho, Kanolo ha se a bona kuli mahe n'a itwesa ni ku zamaya, ni yena a nanuha ni ku latela mahe sina pili. Ha s'a fitile fa hae, a pata mahwahwa a hae mwa macacani a n'a li kwa mulaho wa ndu ya habo, ka ku saba kuli mahe n'a ka mu bona ni ona, a sutela bukaufi ni ndu. Kwa n'a sa taha kwa ndu cwalo, a bona mahe inge a shimbile sileke, mi n'a ya kwa ku ka mezi. A matela kasaka ka mahwahwa a hae, ni ku ka pata mwa musiyo wa n'a lobalanga, a kuta ku to ina mwa lapa. Cwale Patricia ha se a yo kwenuha kwa ku ka mezi, n'a taha a luluhile pata cwalo kaufela. Meto kaufela n'a itimile. Ha n'a bata ku tona, konji ku kala ku atamisa mulomo ka busafa, kona a bona lika. Kanolo a seha maswe mi a li ku mahe, "Ima, kono mahwahwa a mi lumela, a mi lumela luli, ona fa ni ku a ca ni ku nuna cwana kwa pata." "Kanolo, u ni tuhele, ha ni lati bupulumuki fa. U ni boni inge ni nunile kakai?" mahe a mu alaba. "Au, ima. Nji ki makanganjamba a zo mi shapaka mwa mushitu mo ne mu ile? A mi ezisa kwa pata cwalo inge kwa malaho a singungunya sa poho. U zibe a na maheke. Ki bumaswe mo mu bonahalela. Imi mu ka bona hande ni mwa poto ha mu ka soka buhobe kacenu? Esi konji mu soke fela mwa mubu." "Kanolo tuwe! Ni li u ni tuhele. Mane ni sikela ku bona inge u nga mwa mahwahwa a ka kacenu. Ha wa lupi ni ona." "Mu ka ni bona cwañi inge mu si na meto? Ni ko ni ka anga mwateñi, ha mu na ku ziba. Konji mwendi ha ni ka poba, kona mu ka utwa kuli ni poba mahwahwa." "Ha ni na meto, a ile kai? Ze ki lika mañi?" Patricia a atama ili kuli a tone hande. "Mawe, mawe, mawe! Mu si ke mwa lika ni ku tona. Mwa sabisa. Mwa ziba mpombwe? Inge yona fela fa munyanya." Ha ne ku ezahala zeo kaufela, Patricia n'a sa bona hainyani. A nga kasaka ka mahwahwa a hae, ni ku yo ka pata kwa musiyo ili kuli Kanolo a si ke kwa lupa nihaiba munko. Cwale Kanolo a yo shokomona mahwahwa a hae, mi a kala ku ca inge a shwa ku seha. "U fumani kai mahwahwa ao?" Patricia a buza Kanolo ka buhali. "Au, ima. Ki ona a mu bona mu ka ipulaelwa ki malao. Mahwahwa a mina a likalokalo ani, mu sa bilaela." "Ku ipulaelwa ki malao kai? Afi? Ha u zibi kuli ki toho ye ni kula ye, ye ni luluhisize cwana?" "Mina mu hupula kuli ne ni si ka mi bona ha ne mu wa kwa kota ya mahwahwa? Kake lu zamaile hamoho ku zwa ona kwanu mane haisi ku yo li tii mwa mushitu ni ku yo kuta cwalo ni mina. Mu no ambolanga fela niti, ha ku na za toho fa." Cwale Patricia a kala ku ikutwa maswabi ha hupula mwa n'a zamaezi ni fa n'a lulile kaufela. Kono a li, "Ki ze bonwa." 11. Mukopano wa mubusisi. Ne ku kile kwa amuhelwa liñolo le ne li zwa kwa nkambe le ne li talusa kuli ne ku ka ba ni mukopano mwa kweli ya Sope fa sikolo sa Ngunyama. Ticele Katapi a onga-onga batu ba mwa mukulo kaufela kuli ba tahe ka buñata ba to ikutwela ku mubusisi wa sikiliti kwa mukopano wa hae lizazi le ne li tomilwe ha ne li ka fita. Ha ne ku siyezi mazazi a 10 a mukopano, ticele Katapi a luma ticele Njolomba ya n'a sebeza ni yena fa sikolo fo kwa Mungu kuli a yo bata limbola ni liapalo za bana ba sikolo ba ba bapalanga mbola. A mu talusa kuli a yo nyankufisa lika ilikuli nange a to ba teñi fa mukopano. Ticele Njolomba a funduka mi a yo ebelelwa mwa Mungu. Ha n'a li mwa Mungu cwalo a kala ku imbotisa macwala ka ona masheleñi a limbola ao mane kweli ya mu felela ona koo. Mabulatwi a li mane n'a nyezi musali ya n'a tateha kacipembe ku ye ñwi ya makomboni a fumaneha mwa Mungu. Lizazi la mukopano la sutelela mane kwa siyala fela mazazi a mabeli, la Mukibelo ni la Sunda, ilikuli la Mubulo mukopano u ngekwe. Ticele Njolomba ni ka nako yeo n'a sa bonwi. Cwale, la Sunda ticele Katapi a laeza mufumahali wa hae kuli n'a ya mwa Bulozi ku yo batela baenyi litapi za liumbu. Ticele Katapi a funduka lona la Sunda leo ku liba mwa Bulozi. Ha n'a li mwa naheñi, ili mwa musipili wa ku ya Bulozi, pula ya kala ku nela ka buñata. A nelwa musipili kaufela mane konji ku yo li tii kwa mandui. Ha sa yo fita, a leka litapi ze ñata hamoho cwalo ni mabisi. A fumba ku kwenuha, kono mandui ba mu eleza kuli a lobale fela, mi n'a ka funduka habusa kakuli nako yeo ne se li manzibwani luli mi lihalimu ne li kwahezi la malu a pula. Ne ba saba kuli pula ne ka mu katanela mwa nzila mi n'a ka ziyelehela maswe a li nosi. Mi hape n'a bilaela ku sa ikutwa hande bakeñisa pula ye ne mu nelile hahulu ha n'a sa taha. Kono ticele a hana a li, ne ku taha babusisi habusa mi n'a swanela ku ba teñi ha ba fita. A funduka ku kutela kwa sikolo. Ticele a sa zamaile nakonyana, pula ya kala hape mi a matela mwatas'a kota ye ne li bukaufi ilikuli a yo yama ni ku sileleza litapi kuli li si ke za koloba. Kwa n'a sa yami mwatas'a kota, pula inge i sweli ku nela ka taata. Katuku ka n'a utwa ka ekezeha mane a kala ku inyongamena feela kwa lisina la kota. Malotoli a pula a kala ku ata mi a koloba maswe, a ikutwa hahulu manyando. Pula ha se i fela, a palelwa ku nanuha bakeñisa silami ni toho ye ne se i opa maswe. A lobala mona mwa naheñi busihu kaufela, a nze a sweli ku njanja silami ni ku tonga maswe, a li, "Mawe na shwa! Mawe! Mawe na shwa! Mawe na shwa! Mawe na shwa!" Habusa, a kula maswe mi a palelwa ku ekeza musipili wa hae. A lobala mona mwatas'a kota yeo musihali kaufela mane konji lizazi ha se li sukuluhile kwa ma 16 hours. Ha to inopelwa ki muuna ya n'a zamaya ni linja. Linja za be za huhula ha li to fita fa n'a lobezi. Muuna yo a mu nanula ni ku siya litapi za n'a shimbile, haili mabisi ona n'a nwilwe ki ticele bakeñisa tala. A mu isa kwa mandui ba ne ba li bukaufi, mi a ba taluseza mwa n'a mu fumanezi. Mandui ba mu ziba, mi ba mu lobaza. Habusa la Bubeli, ba mu sindeketa ka mukolo ku mu kutisa kwa sikolo. Kwamulaho, mufumahali Katapi a shwa ku libelela lizazi mukatumi. A komoka hahulu ha bona lizazi mane li yo li coo. Muunaa hae a sa bonwi. A lobala ni ku zuha cwalo, muunaa hae a sa bonwi. Cwale a tokwa sabo kakuli, fokuñwi, ki mwa n'a zamaelanga a sa laezi kuli u yo lobala. La Mubulo sicaba sa undumukela kwa mukopano. Muina situlo wa katengo ka ka talima za bashemi ni maticele, ka PTA, Mutompehi Liseli, a zuma-zuma ticele Katapi mane a yo fita ni kwa lapa la hae ku yo buza mufumahali wa hae. Mufumahali a talusa kuli muunaa hae n'a ile kwa ku batela baenyi busunso la Sunda, kono n'a si ka kuta ni ka nako yeo. Cwale muina situlo a taluseza bana ba sikolo kuli ba longele lipula mwa litopa za bona kuli sicaba si ine fateñi ha ne ba sa litela makwambuyu kuli a fite. Ka 10 hours limota ze peli za to punya fa sikolo. Mwa limota zeo, ne ku taha yena mubusisi wa sikiliti, Mutompehi Fanuel Mulingani, ya zamaisa likolo la tuto mwa sikiliti se, Mutompehi Phiri, ya talima za basali, Mufumahali Chilufya, kapaso Musendenge, mane hamoho cwalo ni mukwaezi wa mota, Chinenge. Ba tuluka mwa limota za bona, mi ba libelela ku amuhelwa, kono ne ku si na wa ku ba amuhela. Mutompehi Mulingani a buza ka ku komoka, a li, "Is this Ngunyama Primary School? Where is the head teacher?" Muina situlo wa PTA a palelwa ku alaba, bakeñisa ku sa ziba Sikuwa. A kupa Kanolo kuli a mu tolokele za n'a bulela mubusisi. Cwale Kanolo a talusa kuli n'a buza ko ne ba ile bo ndatahe. Muina sipula a bulelela Kanolo kuli a ba taluseze kuli ne ku li feela bafumahali bo ba bona kwanu. "Wife in the house," Kanolo a talusa. "Call her now," Mutompehi Mulingani a laela. Kanolo a matela kwa lapa ni ku yo biza mahe Patricia. Patricia a taha inge a itamile pendeka ya duku. Kwa mautu n'a tine makatulo a n'a mu tepeta ni masokisi a n'a shutana, kuli le liñwi ne li le lifubelu mi le liñwi ne li le liseta. N'a apezi ndelesi ya nganda talukeke ni muwacituna wa munaa hae o n'o sa zamayi. Ne u tinezi fa lizoho la silyo. "Where is your husband, Mister Carpenter?" Mubusisi a buza. "Sir, it is Mister Katapi, not Carpenter, you have said," Mutompehi Phiri a mu hakulula. "Oh, I'm sorry, I meant Mister Katapi." "Ba li ku yela kwa ku mi mbatela liumbu, ni ka nako ye ha ba si ka kuta, bati," Patricia a alaba. Ne ku si na za n'a utwile mubusisi bakeñisa kuli n'a sa zibi Silozi, kakuli ne li Mulenje. Nihaili ba n'a tile ni bona kaufela ne ku si na Mulozi konji fela messenger. Kono ni yena n'a ziba fela hainyani ku bulela Sikuwa. Cwale, kiha tolokela mubusisi za n'a bulezi mufumahali Katapi mi a li, "He is going, going to buy, to buy, to buy the food for we." Mulingani a lemuha za n'a talusize mufumahali Katapi, cwale a ekeza ku buza a li, "Did he know the time we were expected in for him to be away by this time?" Patricia a tokwa ku utwa ni se si kana, a kala ku luma-luma mulala wa delesi ya hae a nze a menya-menya ka busafa. Kanolo a buza mahe a li, "Ima, ku bonahala kuli ha mu utwi Sikuwa. Cwale fa pili ne mu utwile cwañi ha ne ba buza ko ba ile bo ndate? Kapa ne mu utwile fela kuli teacher ni Katapi? Se mu lemuha. Mwa ni swabisa luli, bati. Mutu a sa zibi kashobo, ki ku latula fela kuli, 'I doesn't know,' ku fita ku waya-waya mane ba mi buze ze ñata hape." Mulingani a lemuha kuli mufumahali Katapi n'a sa utwi Sikuwa, mi a mu lukulula kuli a kute kwa lapa, a li, "Thank you, madam. You can go back home and continue with your duties." "I doesn't know," Patricia a alaba ka ku latela kelezo ya Kanolo. "Ba li mu zamaye ku felile, 'I doesn't know' kai? Kanti mane kona fo ku si na fa he. Bati, mwa ndu ki bona ba pili kwa butali. Kwa sicaba mane inge kukuhu ye kolobile. A mu ye ba ka sona ba mi buza hape." Kanolo a kobisa mahe ka lishwao le lituna hahulu. Batu kaufela ba kala ku utwa maswabi. Patricia a kwenuha ka maswabi a matuna a n'a si ke a libelelwa mwa bupilo bwa hae kaufela. Muina situlo wa PTA ha s'a utwa zeo kaufela, a bizeza Kanolo kwa mukunda ni ku yo mu eleza kuli a be ni likute kwa bashemi ba hae. Cwale mubusisi Mulingani a taluseza sicaba se ne si kubukani kuli ne ku si na tuso ya ku palelwa ku ungeka mukopano bakeñisa mutu a li muñwi fela ya n'a siyo. A ungeka mukopano mi a li, "Who is going to interpret in Silozi as I'm speaking?" Messenger a taluseza sicaba kuli ne ku tokwahala ya n'a ka toloka mwa Silozi ze ne bulelwa ki mubusisi, kakuli yena n'a sa zibi ni hainyani ku bulela Silozi. Sicaba sa supa Kanolo kuli a tolokange, kakuli ne ku bonahala kuli n'a nopa-nopa to tuñwi ha n'a sweli ku tolokela mahe ha n'a buziwa lipuzo. Mukopano wa kwala. "I'm happy to be at this place, Ngunyama." "Ni tile hape kwanu kwa Ngunyama." "In the first place, I would like to introduce my delegation to you." "Kwa sibaka ko ne ni inanga sapili, Kaundula, n'a bapalelanga kwateñi Njuka ni Kashina." "To my immediate right, I have my district education officer, Mister Phiri, who makes sure that all is well in education sector." "Tundate kaufela ni ka tu laita ni ku tu likita, mu ka nata kono pili mu ka shwa, mu zwe linjatuñi ni masikita." Cwale batu kaufela ba kala ku ngungunela mwatasi, ili ka boi. Messenger ni yena a kala ku komoka ha utwa zeo, kakuli n'a ziba hande kuli mubusisi n'a si ke a bulela litaba ze cwalo. Kono a litela hainyani kuli a utwe ko li ya. "Listen, I have the power to change him if he does not serve you amicably." "Liseli, utwa kwanu, ni na ni maata a ku mi kabaula haiba nji ha mu ni sabi." Cwale Liseli yo muhulu wa katengo ka ka talima swalisano ya bashemi ni maticele ka PTA fa sikolo foo a ikomokela mi a yema ni ku buza a li, "Cwale se situna se ni fosize se mu ka ni kabaulela ki sikamañi?" Kanolo a palelwa ku tolokela mubusisi mwa Sikuwa, ni mubusisi a lemuha kuli ne ku li taata ku bulela Sikuwa ku fita ku si utwa. Mubusisi ha s'a feza ku zibisa bapoti ba habo kwa sicaba, a ekeza ku bulela, "I'm going to provide a 1,000,000 kwacha so that you build another required classroom." "Ni ka kala ku pulaka maloi kaufela kona ni ka nata mambunda ba ba zuba likwai ka silimo se si taha." "I can't fool you, I'm telling you the truth." "Kaufela mina mu likatafulu, mi mwa kona ku ntala, kono mu ka tuleha." Cwale batu ha ba utwa zeo kaufela, ba filikana maswe, ba kala ku undumuka fa mukopano foo inge ba omana. Mubusisi a komoka ha bona batu ba nze ba bonahala ku filikana. Messenger a lika ku mu taluseza kuli ba nyemisizwe ki manzwi a n'a tolokwa ki Kanolo. Mubusisi a palelwa ku mu utwisisa bakeñisa ku loba ka Sikuwa. Batu kaufela mane hamoho cwalo ni bana ba sikolo ba ikela kwa malapa a habo bona, ni ku siya fela bona baenyi ba li ku ina mwa lipula ze ne ba filwe. Hasamulaho ni bona ba iponela ku ishimbulula ni ku liba kwa nkambe. Ba zamaya inge ba ikutwa hahulu bumaswe mwa lipilu. Ba nyaza hahulu yena ticele Katapi ka ku palelwa ku bukeleza batu hamoho ni ku lofa fa musebezi lizazi leo. Ka mukwa o cwalo, mutompehi pili a nahana ku mu tulula fa situlo sa hae ba sa yo fita fela kwa nkambe. Labubeli ticele Katapi a to fita fa sikolo sa habo, inge a kula maswe. Batu ba mwa mukulo ba mu isa kwa sipatela mi a yo fiwa likalafo. Ha sa folile, a tama lieto la ku ya kwa nkambe ku yo fitisa buinyazo bwa hae ka ze ne ezahalile kaufela. Ticele a be a swalelwa, kono a fiwa mamela. Batelezi ba hesu, buka ki Kizebonwa ye ñozwi ki bo Mbumwae Mubita. 12. Kanolo u ya Lusaka. Ticele Katapi ha sa yo kuta kwa nkambe, a to talusezwa ze ne ezahalile kaufela ki mufumahali wa hae, kono yena a tokwa ku isa pilu kwateñi kakuli n'a ikalezwi fela za musebezi wa hae. Kanolo ha sa felize sitopa sa hae sa bune, a isiwa kwa sikolo se ne si li bukaufi ni sa habo, ilikuli a yo ekeza ku kena sikolo ku fitela ha n'a ka feza sitopa sa grade 7. Sikolo sa habo sona ne si felela fela mwa grade 4. Kanolo a kena sikolo mane ku fitela a ñola litatubo za grade 7, kono ka bumai a tokwa ku amuhelwa kwa sikolo se si pahami. Ndatahe a lika ku mu eleza kuli a kutele ilikuli mwendi cwale n'a ka amuhelwa, kono yena a hana, a li n'a se a hulile hahulu kuli a kene sikolo ni banana ku yena. Nihakulicwalo, ndatahe a lika ku mu eleza, "Bona mwanaka, sikolo ha si ka buhulu kamba bwanana bwa mutu. Sikolo ki sona makalelo a bupilo bwa mutu ni mutu ya bata ku pila hande kwapili. Wa kona ku ikutwa buhulu nako ye, kono haiba u ziba seo u kenela sikolo ni ku si tundamena kuli u si feze hande, zazi le liñwi konji u ipumane inge u li mwanana hahulu ya busa batu ba bahulu. Kuli u pase litatubo za hao ni ku amuhelwa kwa sikolo se si pahami, ha u sa na ku ba yo muhulu kwa banana ba bañwi mwa sitopa sa hao, kakuli ki fona fo bu kalela bwanana mwa bupilo hona foo. Ha u ekeza mane ku yo fita hande mwa sitopa sa mafelelo sa grade 12, se u ka balelwa kwa banana fa sikolo foo ba ba li fakaufi ni ku yo kena likosi za misebezi ya ku ipilisa ka yona. Ha se u kalile likosi, u ka ipumana inge u li wena mwanana ka ku fitisisa kamba yo muñwi wa banana fa sikolo se situna seo si bizwa koleji. Ha u feza kosi ya hao, u ka ipumana u sebeza mwa liofisi ze tuna mwa muso. Baana ni basali ba ka ku fiyelelanga mwa ofisi ya hao, mane ni ku ku pangelanga tii. Ki ba bahulu ku wena. Bao ki batu bale ba ne ba si ka feza likolo za bona kabakala ku li tuhelela fa nzila, mwa mikwa ye shutana-shutana, sina mapalelwi a litifo za sikolo, kamba ku hana ku kena sikolo ka bufokoli fela inge ona cwana wena mo u hanela sikolo. Bao mane ba kona ku ba ni litohonolo ku fumana misebezi. Ba bañwi konji u ba fumana inge ba li lipulumuki ze icangunukisa fela bakeñisa macwala. Ha u itutile, niha u bata ku nyala musali, ha ku na ku ba ni butata. Ha ku na taba kamba musali yo u bata ku nyala ki mwana mueteleli wa naha kamba ki mukuwa, konji u mu nyale. Ha u to pota kwa hae, balikani ba hao ba ne ba bapala, ba ne ba hananga sikolo, ba saba ni ku ku lumelisa, kakuli nako yeo se u shutanela kwahule ni bona. Cwale haiba ni wena u bata kuli u no ipatanga balikani ba hao ha ba to potela bashemi ba bona kwa hae, u hane sikolo mi u ka iponela. Ki ku wena ku ziba bunde ni bumaswe bwa ku kena sikolo. Bunde bo butuna kikuli ya tundanisa sikolo mafelelezo a ka swana a ipumana inge a li mueteleli wa naha. Cwale bumaswe bo butuna kikuli ya hana ku kena sikolo, mafelelezo a hae u ka be a bile sipulumuki, lisholi, lihule, kamba mane muloi sakata. Wena u ketañi fateñi?" Kanolo a nyunga toho. Ki a sa li, "Ni bata fela ku ba ndui ya icambela litapi." Cwale ndatahe a mu ambuka. Kasamulaho, a mu lekela tunyandi twa n'a bata. Tunyandi ha se tu lekilwe, Kanolo a ya mwa Bulozi ni ku yo kala ku yamba litapi. N'a sweli ku bulaya hande litapi ni ku li anehanga. Ha se a tamile likungo ze 10, a li isa kwa Mungu, ko ne ku na ni teko ye nde, mi za yo lekiwa kakufela zona. Batili Kanolo a ba mwa masheleñi luli, mane ki ya hupula ni ndatahe ya n'a bulela kuli, "Mutu ha koni ku fuma a si ka feza sikolo." Fa masheleñi a litapi a leka fateñi lika ze cwale ka mapata-pata, kubo, hembe ni kaputula. Niha n'a lekile zeo kaufela, a lemuha kuli masheleñi n'a sa siyezi ka buñata. Kanolo ha n'a nahana za ku eza ka masheleñi a n'a siyezi, a kenelwa ki muhupulo wa ku ya kwa bukuwa ili ku yo bata misebezi ya ku fiyela mwa maofisi a n'a bulezwi ki ndatahe mwa kelezo ya hae. A ñolela ndatahe liñolo le ne li talusa kuli ba si ke ba mu libelela, kakuli n'a ka be a ile kwa bukuwa. A posa liñolo leo, mi la yo fita hande. Ndatahe a sa yo li bala liñolo leo, a ikalelwa maswe kuli mwendi Kanolo n'a ka ipulaelwa ki likebenga, kakuli n'a sa zibi bukuwa mo ne bu bonahalela, mi n'a si na ni wahabo ko n'a swanela ku yo fitela. Kanolo ha n'a sa positile liñolo leo, a liba kwa sitishini sa limbasi mwa Mungu ku yo kala musipili wa hae wa ku ya Lusaka. Ha se a fitile fa sitishini seo, a yo ina mwa sipangaodi, mwa n'a kumbamile ku libelela limbasi ze ya kwa Lusaka. Ha n'a sweli ku litela cwalo, a kala ku nahana mo n'a ka yo ezeza ha fitile kwa Lusaka. Kwa n'a sa nahana cwalo, a bona musizani ya n'a inzi fa mukotani wa hae a nza inyonga mezi. A ipulela mwa pilu a li, "Mwendi yena musizani yo, u ya kwa Lusaka ni yena." A siya mukotani wa n'a shimbile ni ku liba ku yena musizana yo. A fita ku yena, a mu buza libizo la hae ni kwa n'a ya. Musizana a alaba a li, "Ki na Namakau, ni ya kwa Lusaka." "Ni na, ni ya kwa Luzek," kwa bulela Kanolo ka ku bulela libizo la Lusaka ka mo ba li fetulelanga banana, "kono ha ni zibi kwateñi. Cwale, ni kupa kuli ha lu ka yo fita, u yo ni tusa, ili kuli ba si ke ba yo ni uzweza masholi." "Ni ka yo mi tusa cwañi?" Namakau a alaba. "Cwale kwanu u ezañi? Hape kwa Lusaka ko u ya, u yo pota fela nji?" "Batili, ni kena sikolo fa sikolo se si pahami sa basizana sa Holy Cross. Cwale fa lu inzi fa pumulo ya mazazi a mane, mi se ni hupula kuli ni yo bona bashemi ba ka." Kwa nalulelule basi ya to punya, mi bazamai kaufela ba matela kwateñi ni ku yo yema mwa munyololo wa ku leka matikiti. Namakau a kupa Kanolo kuli a tundane mwa munyololo wo ili kuli a leke matikiti a mabeli. Kanolo a tundana mane a be a kwanisa ku leka matikiti ao. A taluseza Namakau kuli lika ne li lukile mi ne li nako ya ku kwela mbasi. Ba kwela mane bubeli bwa bona ba ina fa sipula si li siñwi. Ha ne ba sa inzi cwalo, Namakau a shokomona sikwama sa hae ni ku bala masheleñi a n'a likana tikiti ya hae ni ku tambeka Kanolo, kono Kanolo a hana a li, ne ku si na za n'a luzize kakuli n'a sa na ni masheleñi a mañata. Mbasi ya nanuha ni ku liba mapazulelo. Kanolo a menya hahulu a nza ipulela mwa pilu a li, "Kacenu malobalo konji Luzek." A kala ku buzaka Namakau lipuzo, "Cwale u kena kai?" "Ne ni mi bulelezi kuli ni kena fa Holy Cross Secondary School." "Mwa bukai?" "Mwa grade 9." "Kiñi ha u sa zwi fela sikolo ili kuli u inyalelwe fela mi u icele nkwaya mwa hae? Ha u zibi kuli u sinya fela nako ya hao?" "Baana ha ba feli. Mane ha ni ka ituta hahulu, ki ona ni ka nyalwa hande, kakuli muuna ka ni kwa ka ni leleka kapa ku shwa, ni ka kona ku ipilisa. Cwale kuli ni tuhele sikolo, ha ni leleka inge ni na ni bana ni yena, ni ka eza cwañi? Kamba kuli a shwe, ki mañi ya ka ni utela bana ba ka ni bupilo bo bu tula cwana? Ni na ni ku bona kuli, ni ko ni nyalwa, ni ko ni sa nyalwi, na kona ku ipilisa." "Cwale, ha ba ku famba kwa sikolo, u ka eza cwañi? Esi u ka zwa sikolo." "Mutu ya fumana mulwalo kwa sikolo, ki nto ye swana ni ku hana sikolo, mi ku hana sikolo ki bukuba. Cwale ni na ni ku bona kuli, konji fo ni ka yo si ungulela sikolo, ki ona ni ka eza ze ni lata kaufela." "Kono u musizani wa lipolitikisi luli bati, mutu u ku buza se, wena wa alaba se." "Au! Cwale, se ni ka fumanela mulwalo kiñi, inge ni ziba se ni kenela sikolo?" "Mbali sibofu sa kona ku huwa haiba muuna a si hapeleza ku eza lika ze sa lati." "Ki ona ha lu kuze lu zamaye fela." Kanolo a lemuha kuli Namakau n'a se a kala ku fela pilu. Mbasi ha ne i sweli ku mata cwalo, Namakau a longola lubotela lwa Fanta ni mambisiketi, mi a kala ku ca. Kanolo n'a na ni mulelo wa kuli mwendi n'a ka mu siyela kwateñi, kono yena Namakau a ca ku feza. Kanolo a ipulela mwa pilu a li, "Ni ta ku lukisa. Kacenu konji u mizake mati." A ina-ina hanyinyani ku litela kuli pili Namakau a shwe tala, ki ona ha n'a ka shokomona lico za hae kuli ni yena a mu time. Ha s'a lemuhile kuli mwendi n'a se a shwile tala, a shokomona mwanja wa lombo wa ku besa ni ndongo ye halikilwe. A kala ku ca nze a swalelezi mwanja mwa lizoho la nzohoto ni ndongo ku la silyo. A menya ka muhupulo wa kuli Namakau n'a shwa muna. Kanana ka lilimo ze peli za ku pepwa ka ne ka inzi fapil'a sipula sa Kanolo ni Namakau, ka yema fa mahutu a ma kona ni ku lubukela mwa lizoho la Kanolo le ne li sweli ndongo. Ka teya lizoho ili kuli Kanolo a ka fe kwa ndongo. Kanolo a ka bonisa mwa lito, mwa pilu inge a li, "Ngoo!" Namakau a shwa ku seha ha bona Kanolo inge a tima kanana kao ka lunya. A comola sikwakwati sa mambisiketi ni ku ka fa ka likañwi. Cwale Kanolo ha s'a feza ku ca mwanja, a nahana kuli a feleleze ka ku tapisa mwahanu ka ku ca litolwana. A shokomona mahawa a mabeli ni ku a poba. A bundeka binjeke bye biñata mwahanu ni ku bi kukunyuna maswe, inge a sweli ku cincanisa malama. Ha s'a feza, a bi kwela mwa likumbu ni ku bi yubulela mwa lihaulo la mbasi. A tokola ka busafa, mi Namakau a mu timbula ka bunyemi. Ba zamaya nako ye telele, mane lizazi la ba likelela mwa nzila. 13. Njuka ya makalata. Lizazi ha se li likela, Kanolo a ikutwa mukatalo wa ku ineela mwa sipula nako ye telele. A talusa Namakau kuli n'a tokwa ku ipumulisa, mi a mu kupa kuli nange a mu zuse ha ne ba ka fita mwa Lusaka. Ha ba yo fita mwa Lusaka, ne se li busihu luli. Namakau a nyunga Kanolo mi a mu talusa kuli ne ba fitile. Kanolo a zuha ni ku lutulela meto mwa lihaulo la mbasi. A saba hahulu ha bona nyangela ya batu ba ne ba bundami fa sitishini sa Lusaka. A buza Namakau libaka le ne ba talezi batu busihu bu likalokalo bo cwalo, mane ku fita ni mo ne ku inezi fa sitishini sa Mungu. Namakau a mu alaba a li, "Kwa Mungu ku inzi linzila ze peli fela, nzila ye ya kwa Lusaka ni ya Sinanga. Ki ona kuli batu ki ba bainyani. Cwale kwanu, ki kona ko ku kopanela linzila kaufela, ba ba liba Mungu, Kasama, Chipata, Libingi, Ndola, Solwezi, kai ni kai, kaufela ba mwa naha mo ba kwelela ona fa. Mane ku beya cwalo, ni ba ba liba kwa manaha a sili a sona sina Zimbabwe, Malawi, South Africa ni a mañwi cwalo." "Oo, kanti ki fa mangana ndila?" Kanolo a buza. "Mwendi ku cwalo, ha ni zibi ze mu talusa," kwa alaba Namakau. Cwale batu ba kala ku longoka mwa mbasi ni ku pahulula libyana za bona. Kanolo a lambela mukotani wa hae mo ne ku inzi sikwama sa masheleñi, a ndongwama Namakau, kono Namakau a mu taluseza kuli n'a funduka ku liba kwa lapa la habo. Kanolo a kupa Namakau kuli a ye ni yena, ilikuli a yo pumula nihaiba mwa situngu sa habo bakeñisa ku saba basholi. Kono Namakau a mu latulela kuli ne ku si na situngu kwa ndu ya habo. A mu eleza kuli ne si fela yena ya n'a si na kwa ku lobala, mi ne li sicaba kaufela sa n'a bona fa sitishini. A mu taluseza kuli a lobale, kakuli ha bu sa ne li la pelekelo, mi masintolo kaufela a kwalulwanga. Ki kahoo n'a ka ikola ku leka zeo n'a tezi. A mu laeza ni ku kwela kamota, taxi, ni ku funduka. Cwale Kanolo a ikutwa manyando ni ku ipona hahulu bukuba, a inyaza kuli n'a teziñi mwa bukuwa. A bona sicaba se ne si lobezi fafasi, ni yena a nga mukotani wa hae, a shendama fafasi ni ku u sama. A ya fa buloko bo butuna, a tunya buloko cwalo mane konji kwa n'a zusizwe ki bafiyeli. Ki bafiyeli ba fa sitishini ha ba to mu sundulula kwa toho ka lufiyelo. Lizazi ha se li pazula, Kanolo a lika ku talimisa maneku kaufela a lifasi kuli mwendi n'a ka be a zibile ko ne ba zwelela ha ne ba taha mwa mbasi. Ka bumai, a tokwa ku ziba se siñwi. A lobauka kuli mwendi n'a ka bona masintolo, kono a palelwa ku a bona kwand'a tona tutilimu to tu inzi fona fa sitishini fo. A ipuza mwa pilu, a li, "Eshe, ki ona batu ha ba bulelanga kuli mwa Lusaka masintolo ki mbwee, kanti ki tunoto. Ona tutilimu to, ki tona tuntolo to ba bubanisanga batu, to tu lekisa fela linkwa ni micapi." Ha se ku tutumukile hainyani, Kanolo a bona nyangela inge i longomoka mwa sitishini ni ku liba kwa malikelelo. A ba nyomaeta, a sa zibi ko ne ba ya. A tokwa ku ba buza, kakuli n'a sa zibi mushobo wa Sinyanja o ne ba ambola. Ba zamaya cwalo mane ba yo fita cwalo mwa tauni. A komoka hahulu ku bona limota ze ñata-ñata ze ne li sweli ku filika mikwakwa kaufela, ze ne li sa feli ku zamaya. Bakeñisa batu buñata, ba n'a nyomaeta ba mu lateha fa mwa meto. A itamaela a li nosi inge a sweli ku tokomela mwa mikwakwa mwa n'a zamaya kaufela, ku ina nge ku mu bele bunolo ha n'a ka kutela kwa sitishini. Kanolo ha n'a sweli ku zamaya cwalo, a talima mwa mahaulo a muyaho o muñwi. Teñi a bona basali ba makuwa ba babeli ba ne ba sweli ku menya. A yema mi a ba lubukela inge a ba menyeza ni yena. A ba lumelisa ka Sikuwa sa n'a ziba, a li, "Good morning, sir." Ba tokwa ku alaba, kono inge ba sweli ku menya ona cwalo, a hupula kuli mwendi ne ba mu lata. A hupula ni ndatahe ya n'a mu taluselize kuli mutu ya si ka ituta ha koni ku nyala mukuwa, mi ka nako yeo ki bao makuwa ba mu menyeza. A kutela ku ba lumelisa hape, kono bona ba shwela fela fa ku menya, ba sa alabi. "Ni li mu lumele, ha mu utwi nji? Ni byona mwendi ki bimuumu bye. Kuli luli ki batu ba ba utwa hande ba?" Ne Kanolo a ipuza. Mulonda wa mwa muyaho wo a hupula kuli mwendi Kanolo n'a bata ku uzwa, kakuli n'a yemi fateñi nako ye telele hahulu. A zwela fande ni ku to yema kwatuko ni yena. Ka nako yeo a to mu fumana inge a bulelisa makuwa bao mwa Silozi. Ka bunyemi a li, "Mu si ke mwa ni shenaunela cwalo inge mu sa lati ku ni lumelisa. Ba li ku iswalani mwa manoka, bi sa katali. Ku bonahala kuli ki bona mahule ba Sikuwa bona ba." Mulonda a kala ku seha kakuli ni yena ne li Mulozi. A buza Kanolo za n'a bata. Kanolo a talusa za n'a bona. Mulonda a mu taluseza kuli muyaho wa bona ne li sintolo, mi makuwa ba n'a bona ne si batu sakata, kono ne li fela lipupe za ku bonisa ze ñwi za liapalo ze lekisiwa mwa sintolo moo. Cwale Kanolo a komoka hahulu ha utwa kuli muyaho u li kalo-kalo wo ne li sintolo. A kena mwahali mi a ikolwisa kuli luli ne li benkele ye ne i tezi libyana za mifuta-futa. A liba kwa lipupe zeo ni ku yo li conga-conga munwana. A lemuha kuli ki niti, ne si batu kakuli ne li sa nyanganyi, a huwa a li, "Kwe! Za ku wanena mu bukulunu." Kanolo a kala ku buha libyana, a bona masokisi a sisali a ku kenelela mane konji mwa teka, a bizwa mapuling. A leka masokisi ao ni ku a longa mwa mukotani wa hae inge a tabile maswe ka muhupulo wa kuli ne li bulukwe wa manyeli-nyeli. A buluka masheleñi a mañwi ilikuli a nange a leke ze ñwi ze ne sa taha kwapili. A longoka mwa sintolo mi a ngunda-ngunda mwa malibela a mantolo inge a sweli ku buha lika mwa mahaulo mane konji ku yo fita nako ya ku kwala mabenkele ya ka 1 kiloko. Masintolo ha s'a kwalilwe, ha s'a kwaliwa, Kanolo a hupula ku kutela kwa sitishini ilikuli a yo icumbula kakuli n'a se a utwa tala. Ha n'a kuta cwalo, mwa nzila a fumana batu ba ne ba yemi sikwenda fakaufi ni mbilici ye tula njanji ya sitima. A liba kwateñi kuli a yo bona ze ne ba eza. Ha yo fita, a fumana bashimani ba babeli ba ne ba bapala njuka ya makalata a malalu. Makalata a mabeli ne li a mansu a macecani, ni liliñwi ne li le lifubelu la kalumo. Cwale makalata ao ne a fetauzwi ni ku cincanisiwa ba nze ba huwa mwa Sibemba kuli ya n'a ka bona fo ku inzi le lifubelu a beye fateñi masheleñi, ilikuli ha ba fetula, haiba ku na ni ya kumbile, ba mu shangekele masheleñi a likana ni a n'a beile fateñi. Ba ne ba ka busha le lifubelu ne ba ka luza masheleñi a ba beile fateñi. Cwale mushimani a ba bonisa makalata ao ni ku a fetula. Kanolo a maka hahulu le lifubelu, mushimani ha n'a sweli ku a cincanisa cwalo. Mushimani ha s'a feza ku a cincanisa, a bulelela sicaba kuli si beye masheleñi fo ne ba boni le lifubelu. Kanolo, ka ku ziba hande-ndende kuli n'a boni le lifubelu, a beya fateñi masheleñi, mi ba bañwi ba beya ku sili makalata. Kanolo a ba sehela mwa pilu kuli ne ba mbunjize. Mushimani ha yo kwaulula makalata a hae, se ku fumaneha kuli Kanolo n'a mbunjize. Cwale mushimani yo a beela masheleñi ba ne ba kumbile le lifubelu. Mushimani hape a kutela ku cincanisa makalata a hae ni ku a siya kuli ba kale ku beya fateñi masheleñi. Kanolo a kutela ku beya fateñi hape ka mulelo wa kuli n'a ka kumba ka ku li nonga. Ha se ba fetula, kwa fumaneha kuli n'a kumbile le lifubelu. Cwale mushimani yo a talima Kanolo kwa meto, mi a mu bona buzize. A taluseza Kanolo kuli a ekeze kwa masheleñi kuli a fumane masheleñi a mañata. Kanolo a ekeza ku beya a mañwi hape. Mushimani a kutela ku mu bulela kuli haiba n'a bata ku fuma ka bubebe, a beye fateñi a mañwi kuli a kwane 100,000. Mutangana yo yena a mu fe 200,000, kono ka bumai Kanolo n'a sialezi fela ki 25,000 kwacha. A i shokomona kaufela yona ni ku i beya fa likalata leo ka mulelo wa ku fiwa 50,000 kwacha. Mushimani a nga masheleñi ao, mi a mu bulelela hape kuli a beye fateñi i kwane 100,000 kwacha, kono Kanolo a hana, mi a talusa kuli n'a sweli fela ona ao a n'a beile. Cwale bashimani bao ha se ba lemuhile kuli ki niti n'a felelezi, ba kala ku ipa lisupo za ku mu uzweza. Yo muñwi wa bona a mu taluseza kuli a kute kwa ndu a yo nga masheleñi a mañwi a to beya fateñi ilikuli i kwane ya n'a tomezwi, kono yena a ba taluseza kuli ba mu fe fela yona ya n'a beezi fateñi, kakuli n'a winile. Cwale mushimani ki ha s'a mu bulelela kuli haiba n'a sa lati masheleñi a mañata, a zamaye fela. Kanolo a hupula kuli luli ne li niti ze ne ba bulela mitangana bao. A kala ku lekisa kubo ni libyana zeo za n'a na ni zona kaufela, mi a siya fela masokisi a n'a lekile ni za n'a tinile fa mubili. A tisa masheleñi ao ni ku to ba fa. Mushimani ha s'a bala masheleñi ao, kwa fumaneha kuli n'a si ka fita fa palo ye ne ba mu taluselize. A mu taluseza kuli ne ku si na za n'a ka mu fa. A ekeza kuli nihaili ao a n'a beile fateñi, n'a a luzize, mi n'a si ke a mu kutiseza ona, konji fa n'a ka kwaniseza palo ya n'a tokwa yena. Kanolo a nyema hahulu ha utwa ha ba mu kutisezi nihaili fela masheleñi a hae. A kala ku bata ku lwana, kono ka bumai, mitangana ba ne ba yemi fo kaufela ne ba li sikwata si li siñwi. Ba kala ku mu yowilikana, mane Kanolo a kala ku lila. A buza-buza batu ko ne ku fumaneha polisi, ba mu supeza, mi a matela kwateñi. Ha n'a sweli ku mata cwalo, a kopana ni mapokola a babeli mwa nzila. A ba yemisa ni ku ba taluseza mwa Silozi, kono ba palelwa ku mu utwa. Ba mu isa kwa ofisi ya fa sitishini ko ne ku fumaneha mapokola ba Silozi. Ha se a yo ba bu taluseza, kihona ba tolokela mapokola ba bañwi butata bwa hae. Cwale mapokola bao ba mu kupa kuli a ba ise ko ne ku ezahala za n'a bulela, kuli ba yo ikolwisa kuli ne li niti. Ha ba yo fita fateñi, konji mitala ya bashimani bao ba li ku mata kale. Kanolo a kala ku lila, mane mapokola ba hupula kuli ne li silyangu fela, mi ba mu ambuka ni ku ikela kwa misebezi ya bona. Mapokola ha se ba ile, tala ki yona i swala Kanolo. A hupula kuli ku lila ne ku si ke kwa mu tusa se siñwi. A kutela kwa sitishini. Ha se a yo fita, a kena mwa simbuzi ni ku yo cinca kaputula ka n'a tinile, mi a tina ona masokisi a hae a manca ao ka muhupulo wa kuli ne li bulukwe sakata. A miniseza ni sikipa sa n'a tinile, a zwa mwa simbuzi, inge a menya maswe ka bunde bwa ku apala sapalo se sinca. Cwale batu ha se ba bona Kanolo inge a tinile zeo, ba komoka ni ku kala ku mu latelela mwa mulaho. Yena n'a hupula kuli batu ne ba komoka bunde bwa bulukwe bwa hae, kanti ne ba mu bona bwa nganu. A shenauna hahulu mane inge komu ye sa zo lupa-lupa kwa mushamo wa komu ye ñwi. A kala ni ku lumba bulukwe bwa hae mwa Silozi, a nz'a li, "Bonya! Ha bu ipumanelwi fela mo, bu zwa kwahule, kwa buse bwa mawate." A ekeza ka Sikuwa, a nahana kuli Kapili Mposhi ki sibaka se si li kwa Mangalande, a li, "Made in Kapiri Mposhi! Isiñi tubele to mu sweli ku tina, to tu fuka ni moya." Ku talimela masokisi ni ona ki ona mwa mu swala fa mubili luli. Cwale tala ya fitelela. A hupula ku lekisa makaputula ka hae, ili kuli a leke lico, kono ka bumai, ka tokwa ku ka leka. A ina inge a nahana kwa n'a ka fumana sico, kono kwa pala. Mafelelezo a hupula feela kuli a ipulumukise feela mwendi batu ki ona ba ka mu fanga lico ze ba siya. Ha feza ku ca, a iñwaya mwa toho ni ku nyota, mi a li, "Ki ze bonwa, mina bana ba Lubosi." Imwiko tuwa ubeli ya makolwana siongo. Buka Kizebonwa ye ñozwi ki bo Mbumwae Mubita. Mubali ki na Ndate ya Mboto Kalalo ka Silumba. Shangwe. 14. Bupulumuki. Kanolo a swalwa hahulu ki tala, mane ki a hupula ni kwa hae. Kono ne ku si na za n'a ka eza kuli a ipumane kwateñi, kakuli n'a si na nihaiba ngwe ya ku mu zamaisa. Cwale mulelo wa hae wa bupulumuki wa hula. Kanolo a pazaula kaputula ka hae ni ku ka tina fahalimu a masokisi a n'a tinile. A ya kwa mukokolombwa o ne u li kwa mulaho wa sitishini ni ku yo ipumba maswe mwa mubu. A sa yo kuta, a fitelela feela kwa bingungulu ni ku yo ina kwateñi, ili kuli lico ze ne ka to sululilwa kaufela a ce. Ha n'a sa inzi cwalo, kwa yo taha sipulumuki sa luli se ne si shwile tala, se ne si pilelanga kona kwa bingungulu byeo. Cwale sipulumuki seo ha se si bona Kanolo inge a inzi kwa bingungulu, sa filikana maswe ka ku hupula kuli mwendi n'a ka feza lico za sona. Sa buluma ka buhali bo butuna, mi sa bata-bata mangomo ili kuli si mu posake a zwe kwateñi. Cwale Kanolo ha se a bona, a si shambelela ka sishemo se situna. A si biza ni ku si kupa kuli si mu lute mwa ku pilela, kakuli sona ne si kalile kale bupulumuki. A kala ku si seha-sehela, kono sona sa nyema ni ku fita sapili. Sa kala ku mu posa ka mangomo, sa mu tatanyeza ona a mañwi ki mwa mu tibula, mi a mañwi a nz'a mu shuta. Cwale Kanolo a kala ku si huweleza a li, "Mu si ke mwa ni posa ka mangomo cwalo. Ni na ni sipulumuki inge mina ona cwalo. Lwa swana, mi lu swanela ku pilisana hande. Ha mu boni kuli batu ba lu toile hahulu? A mu tahe fela, lu to litela za ku ca." Kono sipulumuki seo ki ona si mu tatahanyeza ona mane Kanolo a be a holofala maswe. Ha se a bona kuli ne si sa bu tuheli ku mu posaka, a ipata kwa mulaho wa ngungulu iliñwi. Sa taha ku yena ni ku to kala ku mu anyaula mabaka, Kanolo a lila maswe, mi ni sona ki ona si ekeza. Sa bona lipalisa za miutwa ze ne cezwi kwatuko ni mukwakwa, sa liba kwateñi ku loba tupa ya miutwa ni ku to kala ku lambaula Kanolo, mane ki ya fita fa ku palelwa ku lila. Mali a shulumuka mane inge a kusulula fela mwa komoki. Bashimani ba limbasi ni bazamai hamoho cwalo ba tokwa tamulelo kwa makalelo, kakuli ne ba hupula kuli lipulumuki zeo ne li zibana mi ne li bapala fela. Cwale kwa naule-ule ba limbasi ba lemuha kuli Kanolo n'a honehile maswe. Ba kala ku posaka sipulumuki seo mangomo ili kuli si ambuke Kanolo. Sipulumuki sa ba fetuhela ni ku kala ku ba kwena-kwenisa. Kone sa ba matisa a li muñwi, ba bañwi ba matela ku Kanolo ni ku yo mu nanula nihaike ne ili ka boi, kakuli ni yena n'a bonahala inge sipulumuki. Ba mu isa kwa polisi ya fa sitishini fo, mapokola ba mu buza ka lipuzo, kono a palelwa ku alaba. Ba lemuha kuli n'a honehile maswe, mi ba lemuha kuli ne ili yena ya n'a tile ku to biha taba ya ku uzwezwa masheleñi lona lizazi leo. A mu longa mwa mota ni ku mu isa kwa sipatela se situna sa University Teaching Hospital, UTH. Cwale Kanolo ha yo wetuluka, a ipumana inge a lobezi mwa likubo fa mumbeta ni matresi hande. A lutula meto ni ku bona kuli n'a inzi mwa sindu se situna mo ne ku benya twaa. A hupula kuli n'a shwile, mi u pila kwa lihalimu. A itemuna mi a bona mukeke wa buhobe ni busunso bwa manawa kwatuko ni mumbeta wa n'a lobezi. A komoka hahulu mi a tula fa mumbeta foo. Ha mano tula a itemuha kuli n'a tamilwe mabandeji kwa lihutu ni kwa toho. A ina fa mumbeta mi a ipuza lipuzo a li, "Na, na lola kamba ki kona kwa Jerusalema yo munca ko ni utwanga kwanu?" Kanolo a komoka hahulu ha bona batu ba bañata ba nze ba lobezi fa mimbeta ye swana ni wa n'a lobezi. A huwa a li, "Wa siwana, u si lye!" A si ka kubolomoka wa inyaza, a swala mukeke wa buhobe ni ku kala ku ca ka mafunjo a komokisa maswe, a feza buhobe boo nihaike n'a si ka kula. Cwale ha s'a bona baana ni basali ba ne ba tinile liapalo ze sweu twaa, a lumela kuli luli ne li kwa Jerusalema, kakuli n'a hupula kuli batu bao ne li mangeloi a Mulimu. A ba nyakisisa hande mi a ipulela mwa pilu a li, "Cwale ki mangeloi a cwañi ona a si na mafufa? Hape na li ku ba ni utwe kuli ku na ni mangeloi a batu ba bansu inge ze ni bona fa." A talimisa hahulu mi a lemuha kuli basali ne ba tinile tukuwani twa siemba fahalimu a litoho za bona. Ku zwa foo, se a lemuha kuli n'a li mwa sipatela. Cwale Kanolo a nahana hahulu mwa n'a ipumanezi mwa sipatela moo, kono a palelwa ku ziba se siñwi. Zeo n'a hupula fela kikuli n'a bumauzwi ki sipulumuki kwa sitishini sa limbasi. A ina inge a kambela ni ku liza tunwana. A si ka kena kale mwa likubo ku lobala, a ikomokela a li, "Ye ki mitolo ye mu bona. Kizebonwa." Kanolo a unda cwalo mwa likubo, kono a palelwa ku nopa buloko bakeñisa kuli ne ku na ni liseli le lituna mo ne ba lobezi, kakuli malaiti n'a tuka busihu kaufela. A tona cwalo nako ye telele. Fahal'a busihu a lemuha kuli ya n'a lobezi fakaufi ni yena n'a si ka ca buhobe bwa n'a filwe. A zuha ka tokomelo ni ku itemuna kuli mwendi baalafi ne ba sa tona, kono a lemuha kuli ne ku siyezi feela musali a li muñwi, mi ni yena n'a inyongamezi fa tafule, a nanalela buhobe boo ni ku yo bu uzwa. A to bu cela mwa likubo. Ha se a felize, a kutisa mikeke ni ku itobaza inge a ikapuzi kwa toho, ilikuli a bone ze ne ka ezahala haiba muhabo n'a ka zuha. Ne ku si ka fita nako ye telele, muhabo a zuha. N'a tabela kuli a kale ku ca, a talima fa kakabati ka hae, kono a bona fela mikeke ya mukungulu. A buza mwa Sinyanja inge a talimezi kwa mumbeta wa Kanolo, "Ni ndani adya nsima yanga?" Foo munna yo n'a buza kuli, "Ki mañi ya cile buhobe bwa ka?" Kanolo yena n'a utwile inge munna yo n'a bulela kuli, "Linda, nja nama lyanga." Mi ha s'a lemuha kuli mutu yo n'a bulela inge a mu talimezi, a itimeza mitala ka ku ipuzisa puzo, "Nama lyanga?" "Si nyama yako, ni yanga." Fo ku twi, "Ha ki nama ya hao, ki ya ka." Muhabo a kuta manzwi ka ku hupula kuli Kanolo n'a bulela za nama ye ne i abezwi bakuli lizazi leo, kakuli lico ha ne li tiswa yena n'a li mwa buloko. "Ze u bulezi kaufela ni wena," Kanolo ni yena a alaba, kakuli n'a si ka utwa ze ne bulezwi lwa bubeli. Cwale muhabo a zusa pilu kwateñi, a kutela mwa likubo ni ku lobala. Kanolo ni yena a ipungile teta mwa likubo, mwa pilu inge a li, "Ni ku lukisize." Ba lobala mane lizazi la be la pazula. Habusa, kakusasana, balekuli ba taha kwa sipatela ili ku to lekula bakuli ba bona. Kono Kanolo n'a si na ni yo mukana ya n'a tulo mu lekula. Mimbeta kaufela ya tingulukiwa ki batu kwand'a mumbeta wa Kanolo. Balekuli ba longola tuco twa mifuta-futa ni ku fa bakuli ba bona. Kwa longoliwa linkwa, mafanta, makokakola, makonde, mahobe a masunso a shutana-shutana mane ni ze ñwi cwalo. Hasamulaho kwa mumbeta wa Kanolo, kwa taha masisita ba keleke ya Roma. Ba mu buza kamba n'a libelela bahabo ku to mu lekula, kono a nyunga toho. Ba lika ku mu buza lipuzo ze ñata, kono inge a sweli fela ku nyunganga toho bakeñisa kuli n'a utwa fela hainyani Sikuwa, mi n'a sa zibi mwa ku ba alabela. Masisita ba buza yo muñwi wa baalafi, mi a ba taluseza kuli n'a si na wahabo, mi n'a tisizwe fela ki mapokola kwa sipatela. Cwale masisita ha ba utwa kuli n'a si na wahabo, ba mu utwela hahulu mañeke. Ba mu fa makonde ni mambisiketi a ne ba shimbile, ba mu laeza, mi ba funduka. Manzibwana masisita ba taha hape ku to lekula Kanolo. Ne ba mu shimbezi makatulo a manca, bulukwe bo bunca, hembe ni kubo. Ne ba mu shimbezi cwalo ni lico ni za ku nwa. Kanolo a ikutwa ku pila hande hahulu, a hupula fela kuli kambe ki mulelo wa hae n'a ka inela mwa sipatela ku ya ku ile. Cwale masisita ba mano mu fa zeo kaufela, ba mu laeza ni ku mu sepisa kuli ne ba ka to mu lekula habusa. Cwale Kanolo a ba kupa mukotani wa ku shimbela libyana ze ne ba mu file ka Sikuwa se si fosahalile maswe, inge a ba fa sisupo sa ku comeka kubo mwa mukotani, mi a li, "I want the bag, this blanket." Masisita ba lemuha kuli n'a kupa mukotani wa ku shimbela kubo ya hae, ba mu sepisa kuli ne ba ka taha ni ona habusa. Habusa masisita ba taha ni mukotani mi ba to fa Kanolo. Kanolo a itumela hahulu, inge a sweli mazoho a hae, ili ku bonisa sisupo sa ku lapela. Masisita ha se ba kuta, Kanolo a menya hahulu. A itumela hahulu ku sipulumuki se ne si mu natile, se si mu konisize ku to ipumana kwa n'a fumana pabalelo ye nde ya n'a si ka libelela. Masisita ne ba nze ba mu lekulanga zazi ni zazi ona cwalo. Cwale, kakusasana wa lizazi la bune, a mano lekuliwa, a kenelwa ki munahano wa ku uzwa libyana za bakuli, ilikuli nange a lekise kuli a fumane fateñi masheleñi ao n'a ka ipilisa ka ona a si ka fumana kale musebezi. Kwa n'a sa nahana cwalo, baalafi ba to fita fa mumbeta wa hae mi ba mu taluseza kuli n'a lukuluzwi. Manzibwana a lizazi leo, masisita ba yo taha ni lico za bona ku to lekula Kanolo, ba nze ba shimbile ni libuka, ilikuli ba to mu kutaza, kakuli foo n'a sa ikutwa hande. Ha ba to fita, ba to fumana kuli n'a lukuluzwi lona lizazi leo. Ba ikutwa hahulu bumaswe kwa lipilu, kakuli ne ba si ka peta ze ne ba lelile, ba ikutela fela. 15. Sililo mwa Kabwata. Kanolo a mano lukululwa mwa sipatela, a lyangana hahulu bakeñisa kuli n'a si ka itekela ku lukululwa lizazi leo. A kupa baalafi kuli ba mu lukulule hasamulaho wa mazazi a mabeli kuli a be ni nako ya ku bata-bata masheleñi a nzila ya ku kutisa kwa hae, kono baalafi ba hana, kakuli bakuli ba ne ba tokwa mimbeta ne li ba bañata. Ba mu hapeleza ku longa libyana za hae ilikuli a funduke. A lemuha kuli ne ku si na bunde kwand'a ku funduka fela a si ka peta ni mulelo wa ku uzweza bahabo libyana. A apala libyana ze nca ni ku longa kubo ni liapalo za hae za kale mwa mukotani. Ha s'a felize, a ina fa mumbeta mi a ipuza puzo, a li, "Cwale, ni ka ya kai?" Kwa n'a sa inzi cwalo, baalafi ba tisa mukuli u sili fa mumbeta ni ku taluseza Kanolo kuli ku yena ku ne ku felile. A zwela fande inge a ishondile maswe ilikuli baalafi ba mu shwele makeke mi ba mu kutise a to ina sina ka kupo ya hae, kono mane ni bona baalafi kikone ba sa isi lipilu. A zamaya ona cwalo ka bunya mane a be a yo zwela fande. Cwale Kanolo ha se a fita fande, a katana baana ba babeli ba ne ba itumelisa mwa Silozi, a yema bukaufinyana ni bona kuli mwendi n'a ka ba kupa tuso ha ne ba ka feza ku ambola. Mane ni bona baana bao ba tokwa ku lemuha kuli ne ba bandamezwi ki mutu. Ha ne ba sweli ku ikambota cwalo, Kanolo n'a teeleza hande, mi zeo ki zona ze ne kena mwa mazebe a hae. "Mu lumele bo Miliko, se li kale, ku zwa fo lu bonanezi," kwa lumelisa yo muñwi wa bona. "Mu lumele shangwe, ki bo mañi?" "Ki na Monga. Mu ni timelezwi ona fa?" "Matata buñata minange, u ni swalele. Ha lu ye lu zamaye inge lu ambola," Miliko a bulela. "Kana ha se mu ina kai mazazi a?" Monga a ekeza ku buza. "Mona mwa Kabwata mo." "Kono na ni kuta lineku lisili, na sepa lwa kona ku ina fela fa lipula za bakuli fa, lu ikambote lu si ka kauhana kale." Monga a libisa Miliko kwa lipula zeo, kono Kanolo ni yena a ikeza inge mutu ya n'a katezi hahulu, mi ni yena a ya ku yo ina bukaufi ni bona. Ha se ba inzi, Miliko a kala ku bulela, "Ehe, mu na ni mukuli mwa sipatela mo?" "Eeni, nihaike ki mwanaa mutu ye lu bapani ni yena. Ni mina mu na ni mukuli?" Monga a buza. "Mukuli nji bakuli? Kana kaka ka mwa sipatela mo, mona mo, munyanaa ka Nambulo, kwa hae ka fa ni yena ki mukuli. Mane ne ni bata fela kuli ni yo mu nga a to kulela kwanu kwa sipatela se situna. Kono ni palelwa ku ya bakeñisa yena yo ya eza kuli, ki mwa kena mwa sipatela, ki mwa zwa. Cwale ni lumezi liñusa kwa hae kuli kaizelaa ka ni ka yo mu nga ona fa haiba mwanana a lukululwa." "Kana kwa hae ki kakai?" Monga a buza. "Ki kwa Malunga, fakaufi ni sikolo sa Sikiti mwa sikiliti sa Senanga. Mane ni muuna muhulu James, kele ba mu keta ku ba muñaa munzi, ba ka si bona ba mwa hae mwani." "James ki mañi?" Monga a buza. "Ki bona bo ndate ba ba ni pepa, bo James Miliko. Ee, kono macembele za bona ba kupanga fela lika ba sa zibi kuli bupilo bwa mwa bukuwa mo bu tula hahulu. Kweli ye felile ha ne ni ile kwa makulanu a Nambulo, se ba ni kupa kuli ni ba lekele tunyandi to tu 10. Se ni lumela fela fahalimu, kono mwa pilu inge ni li, konji fo ni ka fumanela masheleñi." "Ha ku si cwalo ne ba fumahali bona ba cwañi kwa ndu?" Monga a buza. "Ki ba, se lu na ni tushimani to tubeli, Kei ni Benji, yo ya mwa sipatela." Cwale Kanolo ha utwa makande ao a ikozelisa ilikuli ba si ke ku lemuha kuli n'a nze a lela mulelo wa ku liba kwa lapa la Miliko. Miliko ni muhabo ba ambola cwalo mane ba fita kwa mafelelezo a lingambolo ni ku itaeza. Ha se ba feza ku itaeza, ba kauhana. Miliko a liba kwa komboni ya Kabwata. Kanolo a latelela Miliko mwa mulaho, kono inge a li kwahulenyana, ilikuli Miliko a si ke a mu lemuha kuli ne li yena ya n'a inzi bukaufi ni bona. A mu zamaisa cwalo mane Miliko a be a yo fita fa lapa la habo. Cwale Kanolo ha se a boni fa lapa, a kala ku nahana mwa n'a ka yo fitela fateñi. A hupula mabizo a n'a bala Miliko, a bo James, Kei, Benji, hamoho cwalo ni Nambulo yo ya n'a kula. A talimisa ndu yeo mwa n'a keni Miliko, mi a bona nombolo ye ne ñozwi fa munyako. A i kopisa hande fa lizoho, mi a yo ina mwatas'a kota ni ku nahana mwa n'a ka ezeza. Ha n'a sweli ku nahana cwalo, Kanolo a hupula kuli a ñole liñolo ili ku puma Miliko kuli n'a zwa kwa hae. A ya mwa musika o ne u li bukaufi, mi a yo kupa teñi pampili. A kuta mwatas'a kota yeo mwa n'a inzi ni ku kala ku ñola liñolo leo ka manzwi ao. Malunga Village, Sikiti School, P.O. Box 100, Senanga, 8 Sikulu. Ku mwanake wa fa pilu. Mu zuha cwañi hamoho cwalo ni makwenyani ni banana bo Benji ni Kei? Luna lwa zuha, kono ha lu zuhi hande. Kaizela mina Nambulo ki yena ya lu siile. U timezi la 28 June, mane ni ku buluka ki kale lu buluka, nihaike ne ku bile ni butata hanyinyani bwa pene, kono nihakulicwalo ne lu likile ku kolota-kolota kwa batu ba ne ba lu utwela butuku. Cwale, mu si ke mwa ipulaisa ku kupa sibaka sa ku taha ona fa, mu sa zo kupa se siñwi hape kweli ye felile, kakuli ba ka swana ba mi zusa musebezi. Ki kabakaleo ni lumile mutangana yo, Mupume, kuli a to mi zibisa ze ezahalile, ilikuli mu zwe mitolo. Cwale, haiba mu na ni se mu kona ku tusa, mu lu tuse, lu ziyelehile ni likoloti za batu. Ha ku konahala, mu mu tambeke ni tunyandi twani to ne lu ambozi, ilikuli a tahe ni tona. Ki yona nako ya litapi ye. Ku zwa fo, masheleñi a kwelisize mucaha ki a ku kolota feela, mi ha a na ku kutisa. Cwale haiba ha mu na masheleñi, mu si ke mwa ipulaisa likoloti ka fo. Mu mu batele feela masheleñi a ku kutisa kwanu. Lu ka na lu luka-luka miseme ya ku lekisa mane ku fita lu ka kwanisa likoloti ze. Ha ni na a mañata, mu zuhe hande. Ki na mushemi ya mi hupula, ya mi pahuluzi kwa lihalimu, ya nyandile, na James Miliko. Cwale Kanolo ha sa feza ku ñola liñolo leo, a li puta hande ni ku ñola kela yeo fa envelope. Mr and Mrs Miliko, house number J2/26, Kabwata, Lusaka. A litela lizazi kuli li sikuluhe, mi kihona ha n'a ka ya kwa ndu yeo. Cwale lizazi ha se li ya li likela, Kanolo a icanganisa ku yo ipuzisa kwa ndu ye ne i li kwatuko ni ya n'a lelile ni ku yo buza kamba ne ba ziba ndu ya n'a zuma. A ngongota, mi kwa zwa musali. Musali a mu buza za n'a swanela ku mu tusa. Kanolo a supa fa liñolo, mi musali a li pamula ni ku bala fahalimu a lona. A lemuha kuli n'a bata ndu ye ne i li kwatuko ni yeo, mi a mu kutiseza liñolo leo ni ku supa ndu ye ne ñozwi fa liñolo leo. Kanolo a liba kona kwa ndu ya n'a supelizwe yeo. A ngongota, mi kwamulaho a utwa musali ya n'a mu kakanyeza inge a huweleza mwa puo ya Sinyanja, a li, "Amake Kei, mwabaona balendo banu? Benze babwela kuno kufunsa, chioneka bachokela ku munzi, bali kuseli uku." Yo ki musali ya buza kuli, "Bo Ma Kei, mu ba boni baenyi ba mina? Ne ba to buza kwanu, ku bonahala kuli ba zwa kwa hae, ba inzi kwapili ka fa." Cwale Kanolo ha utwa kuli Amake Kei, a nahana kuli musali yo n'a mu shwela mañeke. Ma Kei a ya kwa munyako wa kwapili ku yo tatuba. Ha sa kwalula sikwalo, Kanolo a mu menyeza, a buza kamba ki fona fo ne ku ina bo Miliko. Ma Kei a lumela kuli ne li fona. A buza Kanolo za n'a ba batela. Cwale Kanolo ki ha talusa kuli n'a zwa kwa hae mi n'a shimbile mitolo. Ma Kei a saba, a saba hahulu mi a mu kenisa mwa ndu. A libelela kuli mucaha a bulele mitolo yeo n'a shimbile, yena inge a bonahala ku ikalelwa maswe. Kono Kanolo a li, "Lu fundukile maabani kakusasana. Kona kuli ha ni inzi fa, mane inge ni ka welela bakeñisa tala. Cwale mwendi mu ni bone mwa ku ni bonela ni si ka bulela kale, kakuli ha ni ka bulela nako ye, u zibe ni ka lobala ni yona hape bakeñisa ze ka ezahala." Cwale Ma Kei a mata-mata ku lukisa za ku ca, a mu sokela kahobe ka ku sunsa mwa masunso a malalu a nama, muloho, mane hamoho cwalo ni manawa ze ne apehilwe ka Sikuwa luli. A to mu tomela fa tafule ni ku mu taluseza kuli lico ne se li lukile. Ha feza ku kumbela cwalo, a zwela fande ili ku siyela Kanolo sibaka sa kuli a icumbule. Cwale Kanolo a seha hahulu mwa pilu, a tapa hande kwa mazoho, mi a kwalula mikeke kaufela. A nyaza hahulu mukeke wa buhobe kakuli ne li kahobe ka kanyinyani luli. A ipulela mwa pilu kuli kambe ne ba mu sokezi feela lihobe le lituna ni ku mu fa feela manawa kuli a sunse, ne ku ka ba bumbubo ku fita ku mu fa masunso a mañata ni ku mu fa kahobe ka matapa. A ka hahola ka maubebebebe ni ku ca masunso kaufela, kono n'a si ka kula. Ha sa feza ku ca, kwa tisiwa sino sa Fanta ni sikono. A ca, kono mwa pilu n'a sa bilaela ku sa kula. Ma Kei a futumaza mezi a ku tapa fa mubili, mi a kupa Kanolo kuli a yo tapa. Kanolo ha sa feza ku tapa, a kutela mwa ndandulo. A to fumana yena Miliko inge a kutile ku zwa kwa n'a yo hata-hata. Ka nako yeo Miliko n'a s'a bulelezwi ka za muenyi wa bona. Kanolo a to ina mwa sipula, a itumelisa ni Miliko. Kwa tisiwa komoki ya tii ni ngulu, ilikuli a futumalelwe. A nwa tii ni ngulu kaufela, mi a ikutwa kuli luli n'a kusi cwale. Mwa ndu kwa utwahala tuu, ba litela kuli Kanolo a bulele. Kanolo a kena mwa mukotani wa hae, mi a comola liñolo mwateñi ni ku li tambeka Miliko inge a ishondile ka mañeke. Miliko a li pamula ni ku li bala. Ha sa feza ku li bala, a li nepela mufumahali wa hae, mi yena a iswala kwa meeto ni ku inyongamena. Ma Kei a li bala, a li bala, ha to fita fa mubamba wa kuli, "Nambulo ki yena ya lu siile." A kalumuka ku lila ka muhuwo o mutuna luli. "Mawe, mulamwange, shuwa! Ni ka ku bona kai hape, mwai? U ni siyeziñi, Nambulo wa ka, shuwa? Ne lu ku siile inge u ikutwa kwateñi hande. Cwale se ne si ku kenezi hape ki sikamañi, please, mwae?" Ma Kei ha n'a sweli ku lila cwalo, lindambo ze ne pila bukaufi ba kala ku taha, basali ka ba kala ku lila, nihaike ne ba sa zibi mutu yo ya n'a liliwa. Ba bañwi ba lila cwalo ni mwa Sinyanja ba li, "Moyo ine shuwa, Nambulo watu, watisiya shuwa." Kono ona fo ni Nambulo yo ha ba mu zibi ni ku mu ziba. Ne ba sweli ku utwa fela Make ya n'a sweli ku lila inge a punda libizo la Nambulo. Ba lila cwalo mane kwa nalulelule ba nze ba kuza. Ba be ba kuza. Ha se ku kuza, Miliko a kala ku taluseza batu ba ne ba tilo tona ni bona ka za maswabi a bona. Ba mañeke ba kala ku beya masheleñi fa tafule. Ha se ba tonile nako ye telele, sicaba sa kala ku laeza ilikuli ba yo pumula, kakuli habusa, kakusasana, ne ba swanela ku ya kwa mibeleko ya bona. Habusa, Miliko a buza Kanolo ka za lusika lwa hae, kakuli n'a sa mu zibi. Kanolo a talusa kuli, mane n'a tile fela kwa ku bata-bata misebezi ya ku kutula mbonyi ni ze ñwi cwalo. Ka bumai kezo yeo ya ezahala, mi kihona ha se ba mu luma. A ekeza ku bulela kuli ne ku si na mutu ye ne ba ka luma mwa hae, mi nihaiba yena, ne ba mu kupile fela. A li ne ba sa lati ku posita liñolo, kakuli ne li ka liyeha hahulu. Miliko a sa utwa cwalo a utwisisa, a sepisa Kanolo kuli n'a ka funduka habusa. Cwale musihali Miliko a ya kwa musebezi wa hae ni ku yo kolota masheleñi. Manzibwana Miliko a ñola liñolo la ku zibisa bashemi ba hae kuli yena hamoho ni mufumahali wa hae ne ba ka be ba tile kwa hae kwa mafelelezo a kweli. A ñola cwalo ni masheleñi a n'a file Kanolo, ni ku talusa mwa n'a swanela ku itusisezwa. A li, tunyandi ba itekele, kakuli yena n'a sa zibi mifuta ya tunyandi to ne ba bata. A taluseza Kanolo kuli a yo ba taluseza kuli ba life likoloti kaufela, kakuli ha ne ba ka bala fela mwa liñolo, ne ba si ke ba isa ngana kwa likoloti ni ku likita masheleñi kaufela mwa bucwala. Kwa mafelelezo, Miliko sa fa Kanolo masheleñi a nzila. Habusa, Miliko a pakelisa Kanolo kwa sitishini ilikuli a yo mu kwelisa. Kanolo a ikokobeza hahulu ku bonisa kuli n'a sepahala hahulu luli. Ha se ba yo fita fa sitishini, ba fumana kuli mbasi ye ne i ya kwa Mungu ne i swanela ku funduka ha se ku tutumukile nyana. Cwale Miliko a buza Kanolo kamba n'a ka kona ku kwela a li nosi, kakuli yena n'a nyangufela kwa musebezi. Kanolo a alaba kuli mane ne ku si na ni butata bwa ku kwela a li nosi, mi n'a ka yo fita hande hahulu. Miliko a kupa Kanolo kuli a tokomele hahulu masheleñi a n'a mu file, kakuli ne li a ku kolota. Miliko a mu siya ni ku ya kwa mibeleko ya hae. Bateelezi bahesu, buka ki ye bizwa Ki Ze Bonwa, ye ñozwi ki bo Mbumwae Mubita. Bo Mbumwae Mubita ne ba pepilwe la 11th May 1967 mwa sikiliti sa Mongu. Ba kalile sikolo mwa silimo sa 1974 fa Ngunyama Primary School, sikolo se ne si etelezwi ki bo ndataa bona, bo Shadrack Mubita Masheke, mwa sikiliti sa Kalabo. Ba unguzi lituto za bona fa Kaoma Secondary School mwa silimo sa 1988. Mwa Sope ya silimo sa 1989, bo Mbumwae ne ba keni buticele bwa swalelele, ticele ya si ka eza kale likosi za buticele, fa sikolo sa Katoya mwa sikiliti sa Kaoma. Mwa kweli ya Muyana silimo se swana, ba yo kena musebezi wa bukalaliki mwa sikwama sa sipatela sa University Teaching Hospital mwa tolopo ya Lusaka. Ha ba nze ba beleka cwalo, bo Mbumwae ba ekeza mwa lituto ku ama za mibeleko ya bona fa Evelyn Hone College, fa NIPA, mane hamoho cwalo ni fa Zambia Centre for Accountancy Studies, ZCAS, mwa Lusaka. Mulelo wa ku ñola buka ye ne u ba kenezi ha ne ba li bo ticele wa swalelele mwa silimo sa 1989. Bakeñisa ku tokwa liitusiso hamoho cwalo ni pene, bo Mbumwae ba tundanisize buka ye mane ku fitela ha i yo lumbiwa ni ku amuhelwa ki ba Curriculum Development Centre, mutai wa Likolo la Tuto mwa naha ya Zambia, Ministry of Education, mwa silimo sa 2008. 16. Kanolo u kuta kwa hae. Kanolo ha n'a siyezi cwalo fa sitishini, a kena mwa simbuzi ni ku yo bala masheleñi kaufela a n'a filwe. A lemuha kuli n'a kona ku leka nihaiba likomu ze peli. A taba hahulu mi a ikutwa kuli mwendi n'a lola. A zwela fande ni ku liba kwa bingungulu byeo bye ne bi mu tiselize sifumu sa n'a sweli ka nako yeo, a bi cubeta kaufela byona. Cwale mbasi ha se i fita, a leka tikiti kapili-pili ni ku kena mwa hae. Ha ku si ka fita nako ye telele, mbasi ni yona ya funduka. A shwela feela fa ku laeza batu ka lizoho mwa lihaulo la mbasi. Mbasi ya likita ka tata mane ya be ya yo ipunya mwa Mungu lizazi ha se li likela, a lobala fa sitishini sa Mungu. Habusa, a liba kwa masintolo ni ku yo leka milola, shuka, lizwai, mafula a mifuta-futa. A leka cwalo ni kwai ya misanga, ni nyoka. N'a lelile ku yo yaha kantolo kwa hae habo mahe. A lekela mahe likubo ze peli. Ndatahe a mu lekela sikekele. Ha s'a feza ku leka za n'a bata kaufela, a bata mota ya ku mu isa libyana zeo kwa likamba la lilonji. Ka bumai, lilonji kaufela ne se li fundukile, kono a bona sisepe se ne si fumba ku funduka ku liba Kalabo. A kupa nzila, mane ba mu lumeleza. Sisepe sa funduka, Kanolo inge a njotomani fela mwateñi inge mulena, kono fahali a musipili a lemuha kuli n'a libezi ku leka linkwa ni micapi, ilikuli a yo bonisa ba kwa hae kuli luli n'a zwa kwa bukuwa. Ba zamaya cwalo mane ba yo fweka fa sibumbu se siñwi ni ku soka mahobe a mukushuko. Ha se ba feza ku kushuka, ba ekeza musipili wa bona, mane lizazi la likela. Ha se li likela, ba fweka mwa naheñi ni ku lukisa lico za mulalelo. Ba lobala mona mwa naheñi moo. Habusa ba funduka mane ba yo fita fa n'a swanela ku longokela Kanolo. Kanolo a mano longoka, sisepe sa fuula ni ku funduka, mi yena a siyala fa likamba foo. A nga bucwañi ni ku butata sifunda sa buhata, mi a si beya fa tutu ya hae. A matela fa munzi o ne u li bukaufi ni ku yo kupa ku to mu hohela libyana za hae. Ka litohonolo, sikocikala sa fumaneha mane ba to longa libyana zeo ka hamoho cwalo ni yena. Ba zamaya mane ba yo fita mwa munzi ku ba ha mahe. Ha se ba to kena mwa hae, mahe a mu shambelela inge a sweli ku bina, kono hape inge a lotisa mioko. Kwa to tala batu, ba bañwi ba kala ku ikambota, ba li, "Kanolo se li mukuwa, mahe ha sa nyanda, ku felile." Libyana kaufela za longolwa ni ku li kenya mwa ndu ya mahe. Ba kala ku lumelisana, Kanolo a taluseza sicaba kuli musipili wa hae ne u li wo munde hahulu. Tukalibe twa mwa mukulo ha tu utwa kuli Kanolo n'a tile ni bufumu bo buñata, twa kala ku to ipita-pitisa ka mulelo wa kuli mwendi Kanolo n'a ka tabela fateñi wa ku nyala. Kono zeo kaufela, Kanolo n'a sa li loli ni ku li lola. Cwale sicaba ha se si kundumuka, Kanolo a taluseza mahe ka za musipili wa hae wo munde. A taluseza mahe kuli n'a bata ku yaha kantolo ilikuli a si ke a kutela mwatasi. Mahe a tabela mulelo wa mwan'a hae. Kanolo a ekeza ku talusa kuli sikekele ne si lekezwi bo ndatahe ilikuli a ba bonise kuli ni kwa n'a tuhelezi sikolo fahali, n'a sa kona ku ba tusa mo ne ba sa hupuleli bona. Cwale mahe a li, ku kaufela ne li taba ye nde. "Ha ili wena ona fo, u lekezi ni Kanyanga libyana?" mahe a bulela. "Bo Kanyanga ba sikamañi? Esi ba na ni mwan'a bona Likisi. Kiñi ha a sa ba lekeli? Ni lekezi fela bo ndate sikekele. Libyana ze mu bona ze kaufela ki za mina, mu utwe bunde bwa ku pepa." Cwale Mendesi a menya hahulu, lumenyo lo ne lu sa konahali ku ikata. Lizazi leo Kanolo a tola mwa hae mo, habusa a nga sikekele mi a liba kwa sikolo ku ndatahe. Ha a yo punya, ndatahe a taba hahulu, Kanolo a mu fa sikekele. A menya nako ye telele ka tabo ye tuna hahulu kakuli n'a ziba hande kuli yena n'a si ke a kona ku si leka kwa n'a palelwa nihaili sieta sa kwa mahutu. Kanolo a kala ku mu taluseza za musipili wa hae kaufela. Patricia ha n'a mbola kuli Kanolo n'a lekezi munn'a hae sikekele, a nahana kuli ni yena n'a na ni kabelo ya n'a lekezwi. A lika-lika ku litela kuli mwendi Kanolo n'a ka mu fa za hae, kono ne ku si na se siñwi sa kabelo ya hae. Kiha s'a kala ku no kenanga kwa litaba za Kanolo ni ndatahe ka mulelo wa kuli mwendi a hupulise Kanolo haiba n'a libezi ku mu fa seli sa hae. Kanolo ha n'a sweli ku bulela nihaili ze sa sehisi, Patricia yena n'a shwela fela fa ku seha. "Hehehe! Kono Kanolo yo fela kwa ku sehisa, ndate." Cwale Kanolo a taluseza ndatahe kuli n'a na ni mulelo wa ku yaha sintolo. A ekeza ku bulela kuli libyana za mwa sintolo n'a sa li lekile kale, mi ne li siyezi kwa Limuka, kakuli ki kona ko ne ku swanela ku bela sintolo seo. Kono ndatahe a mu eleza kuli n'a sa swaneli ku yaha mwa munzi wa ba ha mahe, kakuli ne si munzi wa hae. "Mwanake, maho ki muzamai, ha na munzi. Munzi wo mwa ina ki wa hae. Ha na kabelo ya mubu. Muuna kamita ki yena ya banga ni mubu. Ha ku na taba kamba u mwanana kamba cwañi, mubu o tomezwi ki wa hao ku ya ku ile. Cwale pisinisi yeo yo bata ku tomela ku maho, u kabe u i luzize muta maho a ka shwa. Ba ka ku leleka mwa hae ni ku ku bulelela kuli maho n'a si na kabelo ya mubu. Cwale ne ni hupula kuli kambe ne u ka yo ezeza pisinisi ye kwa hae ku luna, kakuli nihaili wena u na ni kabelo ya mubu wo, ku konka. U liñi fa taba yeo?" "Tate, kwa hae ku mina ko ni sa zibi ni ku ziba. Bo ma ba ni nyandezi nako ye telele hahulu ba sa beleki. Ne ni utwanga kwa bwanana batu ha ne ba batanga ku ni nata, ha ne ba bulelanga kuli, 'Yena mwanana yo mu nyandisa cwalo, mu hupula kuli n'a wile kwahalimu nji? Ha mu zibi kuli fa ku pepa ku na ni butuku? Ha mu nata mwanaka, mu tunkana fa sitombo.' Cwale ni boni kuli ne ba ni babalezi hahulu, mi ki nako ya ka ya ku ba babalela ni na." "Batili, kihona ku lukile. Mu eze mo mu ka hupulela kaufela, ku lukile." "Ku bulela fela niti, tate, mina mu nge fela sikekele se, kuli mu yo pazulula litapa ni matema kwa hae koo. Mwendi lu ka pilela fateñi muta woo lika li lu cinceza." "Batili, mwanaka, ni itumezi luli. Ki mañi ya n'a ka ni lekela sona se sinca cwana? Mu ezize musebezi o mutuna luli." "Kanolo, mwanaka, u talusa kuli na ha ku na se u ni shimbezi kwa bukuwa ko ne u ile kafa?" Patricia a buza ka sishemo inge a menya. "Esi ni utwanga kuli mutu ya sa fufulelwi ha na ku utwa munati. Ya fufulelwa ki yena ya utwa munati kwa mafelelezo. Cwale ni bo ma ne ba ni nyandela hahulu ku zwa fo ne ni pepezwi mane ku to fitela fo ni tela kacenu kwanu. Bo ndate ni bona ba ni fufulelwa hahulu ku ni apesa ni ku ni fa lico. Ki kabakaleo ni ba yanile ze ni ba file. Awa, u si ke wa li na ha ni si ka ku fufulelwa. Ku ku cisa ko u bulela kuli bo ndataho ne ba ku cisa, haki na ya n'a fufulelwa mi ni lusokwani ku soka mahobe fa? Ne ba wena ne u bonanga mifufuzo ha ne i sweli ku lotanga. Nihaiba libyana ze u bulela kuli ne ba ku apesa, ki na ya n'a ba bulelelanga kuli ba ku lekele zona. A se a hupula kuli lizazi le liñwi n'a kile a pata libyana za Kanolo ilikuli a yo fa mwan'a hae Likisi. Kwa mafelelezo Patricia a bulela ka bunya inge a kecuzi munn'a hae. Cwale ticele Katapi ha se a utwile za n'a bulela mufumahali wa hae, a mu timbula ka sitalifi, mi ba kopanisana meeto ni yena. "Kanti haiba ku cwalo, ni ka yo mi tiseza mapata-pata e ne ni lekezi boma, ni ka yo ba puma mo ni ka yo ba pumela kaufela." Kanolo a sepisa Patricia, ya n'a si ka bonahala tabo ha utwa mapata-pata. Patricia yena a unda feela mwa pilu inge a li, "Ki ze bonwa." Ba tola lizazi leo, habusa Kanolo a laeza kuli n'a ya kwa ku lukisa za sintolo seo, a funduka ni ku yo kala ku onga-onga za muyaho, mane wa fela mwa lisunda ze peli. Muyaho ha se u felile, a longa libyana ka mo ne ku tokwahalela kaufela. Pisinisi ya zamaya hande, libyana ha ne li felanga, n'a nze a yanga kwa Mongu ili ku yo leka ze ñwi. Pisinisi ya hula, mane a kala ku yanga kwa Lusaka ku yo leka ze ñwi za libyana ze ne sa fumanehi mwa Mongu. Pisinisi ya hula hahulu. Hasamulaho wa silimo ku zwa fa n'a tomezi sintolo sa hae, Kanolo a ikutwa ku fuma luli. Ha s'a lemuhile kuli n'a fumile maswe, a kala ni ku nwa macwala a n'a sa nwangi. Zazi ni zazi, n'a fumanehanga fa mipanda, masheleñi a n'a felanga mwa pokoto. Inge a sweli ku nwa, n'a nze a sepisanga balekisi ba macwala kuli ba no mu fanga bucwala, kakuli n'a ka ba fanga lika kaufela ze ne ba ka tokwanga mwa sintolo sa hae. Ha n'a sweli ku no cincanga libyana za mwa sintolo cwalo ni macwala, mafelelezo lika kamukana za fela, mane ku tokwa nihaiba kwa kwatisa mankisi. Libyana kaufela ha se li felile, Kanolo a nahana ku yo amuha ndatahe sikekele ilikuli a to si lekisa, kono ka bumai ndatahe n'a se a si isize kale kwa hae. Cwale Kanolo a kutela mwa bunjebwe hape, mane a kala ni ku limelelanga macwala mwa masimu a batu. Fa liemboka ni mikiti ya mufuta kaufela ba kala ku mu opelanga. Kono yena, ki kwa n'a sa isi, n'a bulelanga fela kuli, "Ki ze bonwa." 17. Miliko u ya kwa maswabi. Kweli ya n'a litezi Miliko ya fita kwa mafelelezo. Ha se a hozi masheleñi a hae, a ku lukisa za musipili wa kwa hae ni mufumahali wa hae kuli ba yo fita kwa maswabi a n'a fitisizwe ki Kanolo. Lizazi la musipili la fita mi ba funduka hande. Banana bona ba ba siya ni mubeleki wa fa ndu. Ba kwela kakusasana luli mi mbasi ya funduka ni ku yo punya mwa Mongu manzibwana. Ba pumula fa sitishini bakeñisa kuli limbasi za Sinanga ne li sa zamayi busihu. Habusa ba kwela ya Sinanga mane ba yo fita mwa Sinanga ha se ku tutumukile luli. Ha ne ba li mwa Sinanga cwalo, ba leka samende ya ku yo kwaelisa fa libita, ba leka cwalo ni lipalisa za ku yo beya fa libita. Ba siya samende yeo mwa sintolo mo ne ba i lekile, ilikuli nange ba yo bata batu ba ku to ba shimbela yona ha ne ba ka yo fita kwa Malunga. Ba shimba fela lipalisa ni libyana ze ne ba shimbile, ba funduka ni ku zamaya nako ye telele ku liba Malunga, munzi wo ne u li kwa makanda a upa ya Sinanga. Musipili ne u likana libima ze 90. Ba zamaya nako ye telele mane ba likelelwa ki lizazi fahal'a musipili wa bona. Ba lobalela fa munzi o ne u li bukaufi. Habusa ba itukiseza ku funduka, Makei a apala ndelesi ye nsu, a tina cwalo ni makatulo a makenebasi a mansu. Kwa toho a itama taulo ye ne i puta-putilwe inge siwamba sa likishi la ndondo. Zeo kaufela ne li ku bonisa kuli mutu n'a tezwi ki maswabi ka sizo sa habo. Ba kala musipili wa bona, ba zamaya nako ye telele ba nze ba kena mangashitu ni ku a punya, mane Makei a kala ku topwela bakeñisa mabote. Ba kala ku zamaya hainyani-hainyani, inge ba ipumulisanga mane hape ku fitela lizazi li ba likelela mwa mushitu o ne u tibani maswe. Cwale, ha se li likela, ba kenelwa ki muhupulo wa kuli ba lobale feela mwa naheñi, ba lula libyana za bona ni ku ina fafasi. Kono ba sa inzi cwalo fafasi, ba bona mulilo o ne u tuka. Ki Miliko a nahana kuli ne li ba mishepete, ba liba kwa mulilo wo ka mulelo wa kuli mwendi ne ba ka yo ba fa kwateñi mezi a ku nwa. Ha se ba yo fita, ba yo fumana kabuma ni mucembele wa muuna ya n'a sweli ku ola mulilo. Ba saba hahulu, mi mucembele a ba biza ni ku ba buza ze ne ba bata mwa naheñi moo ka nako yeo. Ba talusa kuli ne ba ya kwa Malunga, mi ni bona ba komokisizwe ki mulilo o ne ba boni. Ki kabakaleo ne ba til'o ipumana fa sibaka foo. Cwale mucembele a ba eleza kuli ba si ke ba ya, mi ba lobale ona foo ni yena, kakuli mushitu wo ne u si hande busihu. Kono Miliko a hana, a li ne ba ka ya, kakuli n'a hupula kuli mucembele yo ne li silumba. Mafelelezo mane mucembele a ba ambuka, mi ba funduka. Ha ne ba sweli ku zamaya cwalo, ka sabo ni mukatalo, mwa kanzila ka mapicu-picu, lihalimu la kwahela inge malu a pula, kono imi ne li maliha. Kwa eza bunsu luli, hasamulaho wa nakonyana, kwa kwaluluha hape. Ba zamaya nako ye telele, ye kona ku eza lihola ze peli. Ba bona mulilo kwahulenyana, mi ba lemuha kuli ne se ba li bukaufi ni minzi, mi ne ba ka yo kupa malobalo cwale. Ba liba kwa mulilo koo, ha ba yo punya, kauki, ki yena mucembele yale, fo ne ba zwa lwa pili. Ba ikomokela maswe mo ne ku tezi kuli ba kutele mwa mulaho, kono inge ba libile kwapili. Ba lika ku nahana hande mo ne ba zamaezi, kono ba palelwa ku ziba mo ne ba sikuluhezi mwa nzila kuli ba to ipumana fo ne ba zwa. Ba li ne ku si na tuso, kwand'a ku lobala fela ni yena. Ba mu liba. Ha ba to fita, mucembele a ba amuhela hande, mi a ba buza, a li, "Ki kale mu yo kuta hape?" Ba mu alaba kuli ne ba sa zibi se ne si tisize kuli ba to ipumana fo ne ba zwa hape, mo ne ba libile fela kwapili. Ba ikupela fela ku lobala ba si ka lela. Muuna-muhulu a ba lumeleza ka sishemo, mi a ba taluseza bumaswe bwa n'a talusa ka za mushitu wo ka nako ya busihu. A ba bulelela likande, a li, "Kweli ye felile ku na ni musizana ya n'a timezi kwa mukulo ko mu ya kafa. Cwale kwa yo bizwa ñaka, ñaka yo a to swala na buloi kuti ki na ya mu bulaile musizana yo. Ba mwa munzi mo ne ni ina ba ni lelekisa mwa hae kuli ni yo ina mwa naheñi, kakuli ni muloi. Cwale se ni ba buza kuli haiba ba nahana kuli na ni muloi, ha ne ni ka yo pila mwa naheñi, kihona ha ne ni ka tuhela ku ba bulaya nji? Batu kaufela ba lumela kuli ni muloi, mi ba kala ku eza lilata la ku ni lelekisa mwa mukulo wa hesu. Cwale nihaiba bona buloi bo ne ni ka to kalela mwa bucembele cwana, ki bwa mufuta mañi? Ha ku na se ni nyanda ha ni inzi fa. Ni na ni bana ba bane, mi kaufela bona ba ipelekela hande. Yo muhulu ki yena ya zamaisa mapokola kaufela kwa mikoti. Ya mu tatama u na ni situlo se situna mwa benkele ye swala sikwama sa naha ye kaufela. Ya tatama yo, ki mualafi wa mwa sipatela kwa manaha a makuwa kwa England, mi wa mafelelezo ki kapaso mwa nkambe ya Sinanga ye. Lituso luli na li fumana kwa bana ba ka bao, nihaike ku fitanga likweli kuli ba ni hupule hape. Mane ni sepa kuli nihaiba nako ye, ze ñwi ki kale li to fita kwa poso ha ni bulela ona cwana. Mi yo wa kapaso ki yena ya ni tisezanga zona ha li amuhela. Mane ni yena u fitisanga likwelinyana kuli a tahe ku to ni lekula bakeñisa musipili butelele. Mane ni sepa kuli muta a ka kopana ni batu ba kwanu, ba ka mu taluseza kuli ndatahe na ipulaezwi ki libatana za mwa naheñi. Kanti na mutu ki na yo. Cwale nihaiba mina, bana ba ka, buloi ne ni ka bu kalela kai hona fa?" Cwale Miliko ni musalaa hae ba utwa hahulu mañeke. Miliko a kakanya yo muhulu wa mapokola wa kwa mikoti, mi a buza a li, "Mu lu taluseza kuli ki mina Bo Musiye bo?" Kakuli yo muhulu wa mapokola kwa mikoti na mu ziba, mi bashemi ba hae na ba ziba hande, nihaike se ku fitile lilimo na lilimo lu sa bonani. "Fa luli ki na. Wena si wena mañi, mi u mwana mañi?" Mucembele a buza. "Ha mu koni ku ni hupula, kono ni mwana bo Miliko. Ni pila kona kwa bukuwa kafa, mane lu tile kona kwa maswabi a yena musizana ye mu bulela yo." "Ha ni sa ziba za ku eza cwale, ni kupa kuli mu si ke mwa ni eza se siñwi, ha ki na ya bulaile mwanana yani na lapela. Ni kupa kuli haiba mu ni tuhela, mu si ke mwa bulelela batu ba mwa mukulo kuli ni pila kwanu, kakuli ba ka swana ba ni latelela ni ku to ni bulaya." Mucembele a bulela ka sabo ya kuli mwendi ni bona ne ba ka swalisana ni ba mukulo wo ka ku mu kenda. "Batili, ha ku na se lu kona ku mi eza. Ni utwile hande maikuto a mina, mi ni mi sepisa kuli ha ku na ye lu ka yo taluseza. Mi ha lu ka kuta, ni ka kalela ku zibisa mwanaa mina wa mwa Sinanga. Ku zwa foo, ni ka yo zibisa mapokola ba mwa Lusaka kuli ba zibise mwanaa mina wa kwa mikoti." Miliko a sepisa muuna-muhulu, haili mufumahali wa hae yena, a lotisa mioko bakeñisa mañeke. "Ne ni ka itumela hahulu ha ne mu ka eza cwalo, bana ba ka. Mane ha ni si ka feza ni ku mi taluseza se ni bata ku mi bulelela, ka mo ne mu ipumanezi fa hape. Ehe. Cwale musizana yo, ki yena ye ne ba fetuzi Njangwa Muloti, ni ku mu tisa mona mwa mushitu mo, ili kuli a u buse. Ni sepa kuli ki yena ya na mi zingulukisa nako ye telele cwalo. Mane mu na ni litohonolo ha mi kutisize kwanu. Na ka mi zingulukisa ona cwalo mane ku fitela lizazi li pazula. Cwale mu ipumulele, bana ba ka. Mu si ke mwa saba ni se si kana. Ki bucembele fela bo, ha ku na ya si ke a ba mucembele haiba Mulena Mulimu a lata." Cwale bo mutu ni mufumahali wa hae ba shwa hahulu mañeke. Miliko a nahana kuli mwendi Nambulo na ba zibile, kabakaleo na si ka ba eza se siñwi, ni kuli mane a ba kutiseze ku yena mucembele yo kuli ba be balumiwa kwa bana ba hae. Ba pumula ni muuna-muhulu mwa naheñi. Habusa Miliko ni musalaa hae ba talusela mucembele kuli ne ba ka eza sina mo ne ba bulelezi. Ba nanuha musihalinyana, ba zamaya fela hola iliñwi mi ba punya mwa mukulo wa habo. Munzi wa habo ha se u bonahala, wa musali a kala ku situwa sililo, a bokolola maswe mane ni batu ba mwa mukulo ka ba komoka hahulu. Ha se ba sutela bukaufi ni munzi wa habo, batu ba mwa hae ba utwa mutu ya n'a taha a lila mi ba nangela kwa nzila. Ba lemuha kuli ne li Miliko ni mufumahali wa hae. Ba mwa hae ni bona ba kala ku lila ka muhupulo wa kuli mwendi kwa bukuwa ku na ni mwana ya n'a timezi. Ne ba lila cwalo kakuli ne ba kile ba amuhela liñusa la kuli Benji n'a kula-kula hahulu mane ki mwa n'a swalwa mwa sipatela ni ku lukuluha. Kacwalo ba nahana kuli ki yena ya n'a timezi, mi ba lila ka taata ba nze ba katanyeza ba bukuwa mwa nzila. Cwale Maakei ha s'a lemuha kuli ni mwa hae ne se ba kalile ku lila, a lemuha hande kuli ne ku si na mukwa, Nambulo, ki niti, ki kale ba mu ca. Ha s'a bona batu ba taha ku to ba katanyeza, a wela fafasi ni ku bokolola maswe ku fita sapili inge a sweli ku alabana mwa mubu. Batu mane ba to fita ba nze ba lila ona cwalo ni ku to amuhela libyana za baenyi. Musali yo muñwi a zusa Maakei ni ku mu tambokisa ili ku kena mwa hae inge ba sweli ku lila. Ha ba to fita mwa hae, kwa ba ni sililo se situna hahulu, mane batu ba mwa mukulo ba taha ku to utwa ze ne ezahalile mwa hae mo. Batu ba yo kubukana mwa lapa la James Miliko inge ba sweli ku lila. Ha se ku fita nako ye telele inge ba sweli ku lila cwalo, kwa utwahala tuu kuli batu ba kale ku ambola. Kwa kuza mizuzunyana ku si na ya n'a bulela. Kwa nalulelule, James, yena ndatahe Miliko, a tumuka ni ku bulela, "Hau, Miliko, lwa shwa ku litela. Ni ka nako ye ha mu lu buleleli, ha mu lu taluseze mo mu zamaezi." "Mu lu swalele ha lu tile ka ku liyeha. Pene ki yona ye ne lu katalize, sina ha ne mu tilo ikutwela ku mucaha. Kono nihakulicwalo lu likile ka taata, mane kihona ha lu tilo fita cwana. Mutu u lu siile, ha ku na ze lu ka eza. Mulimu ki yena ya ziba s'a mu bizelize nako i si ka fita kale," Miliko a bulela. Miliko ha n'a bulela zeo, batu kaufela ne ba inyongamezi inge ba inamisize litoho fafasi. "Mwanaka, mu si ke mwa no bulelanga litaba ka likunutu, mu no punyanga litaba ka mo li inezi. Cwale mu hupula kuli ha mu sa lu buleleli, lu ka ziba kuli mu zamaya cwañi? Ni ku ikutwela ku mucaha ko mu bulela, mu talusañi?" kwa buza James. "Kanti mwa hae mo, ku na ni bo Nambulo ba bakai? Esi lu tile kwa maswabi a kaizel'a ka Nambulo," Miliko a talusa. "Nambulo ufi? Yo ya inzi foo ki mañi? Nambulo, imi u lumelise kaizel'a hao ni bo mulamowe?" James a buza ka ku komoka. "Batili, tate. Ne ni sa litela kuli lu utwe mutu ya timezi kwa bukuwa," Nambulo a alaba. "Fa mu tile kwa maswabi, kamba mu tisize maswabi kwanu?" James a buza. Miliko a inula toho ni ku talima ko no ku zwelela linzwi la Nambulo. A mu lubukela hahulu ka sabo, mi sibeli sa bona ba ikomokela fela. "Kanti mutu ye ne mu lumile ku tisa liñolo, ne mu mu lumeziñi, mi hape ki kabakalañi ha ne mu mu pumiseza mutu ya pila kuli u shwile? Nji kaufela ki masheleñi a ne mu bata, tate? Ha mu bata masheleñi, mu no kupanga fela. Ha li teñi, lu ka no lu mi fanga, ku fita ku anulela mutu ya buyela lifu. Mane ku ipulaisa ni ku leka masamende ni lipalisa cwana. Ni swabile hahulu, bati." Miliko a nyaza ka ze ne ezahezi. "Hau, mwanaka, mutu ufi ye ne lu lumile ku tisa liñolo ku mina? Mi ni liñolo leo le mu bulela ne li ñozwi lili? Ne ni ka pumiseza cwañi mwanaka wa ku ipepela kuli u shwile inge a pila?" "Tate, liñolo ki le. Ki mina mu li ñozi. Ne li tile ni mutangana cwana wa libizo la Mupume. Ha s'a kuta, se ni mu fa ni masheleñi a mañata hahulu a kuli mu to itusisa mo ne mu lu ka latela kaufela. Mi hape ona masheleñi ao ne li a ku kolota fela kwa musebezi, kakuli ne ni si na masheleñi. Nji ha ki mina ba ne ba ñozi liñolo le? Ki le, ha mu li nge." Miliko a bulela ka bunyemi bo butuna. "Shishi, mwa bona mitolo ha i ezahalanga. Kauke ki libizo la ka le li sainilwe kwa mafelelezo a lona. Kono yena mutu yoo ya n'a li ñozi, seo n'a bata ku na ki sikamañi? Ni yena Mupume yo, simañi? Ma Miliko, u kile wa bona pene ye kuma foo ye ne i zwa kwa bukuwa mwa lapa mo?" "Ne lu li bati. Mina mu sa bulela. Mina mu sa bulela, mu bulele. Na ni izi fa, ni mati a li komanga kale mwa mulomo wa ka mo. Mupume, nihaiba libizo la mu paka kuli ki lisholi, lilengwami," Ma Miliko a alaba inge a mbwetukile fela. Kwa kuza tuu. Kwa nalulelule Miliko a li, "Ki ze bonwa. Kono Mulimu u ka mu lukisa mushimani yani, bati luli u ni pumile. U ikozi luli, mi nako ye wa ikola kw'a inzi kaufela. Ni lapela fela ku Muñ'a Bupilo kuli luli, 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 haiba wa bona ze ezahala, a lu tuse kuli a fumanehe. Lona lifasi le, ndate, lu ya kai? Kakuli nihaiba Mulozi se li lisholi le li sabisa mwa bukuwa, kanti mane lu ka ina fela mazazi a sikai fela, ilikuli mabote a fele, mi lu ka be lu menuhile." Cwale liñolo la balelwa sicaba se ne si li teñi mwa lapa moo, batu ba komoka hahulu koo mushimani yo n'a fumani mabizo a n'a ñozi hamoho cwalo ni keyala ni mwa n'a zibezi kuli Miliko n'a kile a taha kweli ye ne felile. Batu ba li, "Mutu yo ne si wa kwahule, kono ne li ndambo." Hasamulaho wa zeo kaufela, batu ba hasana ni ku kutela kwa malapa ni minzi ya bona. Hasamulaho wa sunda, Miliko ni mufumahali wa hae ba funduka ili ku kutela kwa bukuwa. Ba hupula kuli ba libe ku mucembele ye ne ba fumani mwa mushitu, ilikuli ba mu zibise kuli ne ba funduka cwale, mi ne ba ka eza sina mo ne ba utwanezi. Ha ba yo fita, ba tokwa ku mu fumana, mi ba fumana fela kabumba ka hae. Ba nahana kuli mwendi n'a ile kwa ku bata-bata litolwana za ku ca. Ba funduka fela. Ha se ba yo fita kwa bukuwa, Miliko a yo beya taba yeo kwa mapokola. Mapokola ba i hasanya mwa liwayalesi hamoho cwalo ni mwa mapampili a makande. 18. Kanolo wa tamiwa. Kanolo n'a fetuhile sitoto mwa mukulo wa habo. Batu kaufela ne ba sa mu bali kuli ne li mutu, ne ba li ki luwawa. Ye ñwi ya lipina ze ne ba mu opelanga fa mikiti ne i swana ni muopelelo wa pina ye ne i tumile hahulu mwa Bulozi, ya manzwi a tatama ao: "Mandinda a Lyambai, mandinda a Lyambai, n'a batile ku tibisa ni mukolo, kono silabo ne si hani." Cwale pina yeo ba i yolisa ka manzwi a ne ba opelisanga Kanolo ka mulumo o swana sina cwana: "Kanolo ne li mufumi, Kanolo ne li mufumi, ya n'a si na ni mautu, ya n'a mu fita, kono kacenu se li luwawa." N'a sa fetuhile mutu ya n'a na ni masila luli, a kala ku nahana mo n'a ka kutiseza bufumu bwa hae kono kwa pala. Ha se ku fitile lilimo ze peli ku zwa fa n'a tomezi sintolo, Kanolo a hupula fela kuli a kutele kwa bukuwa kwa n'a izo fumana masheleñi a mañata kuli a yo eza sina mo ne a ezelize ku Miliko. Kono cwale masheleñi a ku kwelisa a pala, a kala ku no limanga mwa masimu a batu mane ka litohonolo a be a kwanisa ya nzila. Masheleñi a nzila ha sa kwanile, a funduka ku liba kwa bukuwa. Ha sa yo fita mwa Lusaka, a liba fela kwa komboni ya Kabwata kakuli ne li fela kona ni kwa sipatela kwa n'a ziba. Ha sa yo fita kwa Kabwata, a yo yema kwa musika ili ku litela mutu kaufela ya n'a ka ambola Silozi. Kwa mafelelezo a fumana musali ya n'a sweli ku ambola Silozi ni mwan'a hae. A ba nyomaeta mane ba yo fita cwalo kwa lapa la bona, ba si ka lemuha kuli ne ba latelwa ki mutu. Kanolo a batisa maino a fa lapa foo. Ha se a felize ku batisa litaba za buino bwa fa lapa foo, a yo ñola liñolo sina sapili. Ha feza ku ñola liñolo, a kuta kwa lapa leo ka sepo tuna ya kuli n'a ka yo fumana za n'a bata. A talusa musali yo kuli n'a utwa hahulu tala, mi n'a tokwa ku ca, a si ka ba bulelela kale za n'a ba shimbezi. Cwale musali a saba hahulu, mi a lukiseza Kanolo lico. Ha feza ku ca lico, Kanolo a longola liñolo mwa mukotani wa hae ni ku li tambeka musali yo. Musali ha sa bala fela liñolo leo, a komoka hahulu ka ku utwa kuli mutu ya n'a bulelwa kuli n'a shwile ne ba inzi ni yena, mi n'a fundukile ona lizazi leo ku kutela kwa hae, a sa tongi nihaiba hainyani, mi liñolo lona ne li ñozwi mazazi a mane a n'a felile. A lemuha kuli mutu yo mwendi ne li lisholi fela. A nahana taba ye ne i kile ya huweleziwa mwa liwayalesi ka kezahalo ye swana mwa Kabwata lilimonyana ze ne felile. Musali a talusa Kanolo kuli n'a utwile litaba kaufela, mi n'a ka mu fa masheleñi a nzila, ilikuli a kute habusa. Cwale musali a zwa mwa ndu ni ku taluseza Kanolo kuli n'a ya kwa ku yo bata-bata masheleñi a ku mu fa, kono buniti ne li kuli n'a ya kwa mapokola. Cwale musali ha se a yo fita kwa polisi, a talusa mapokola kuli taba ye ne i kile ya tumuswa mwa mapampili ni fa moya, ya mutu ya n'a sweli ku puma batu ka mafu, ne i sweli ku ezahala mwa lapa la hae ka nako yona yeo. Mapokola ba yelela ni musali yo kwa lapa la hae. Ha ba yo fita, ba buzaka Kanolo lipuzo za n'a palelwa ku alaba. Ba mu swala ni ku mu isa kwa polisi. Kwa polisi, ba yo mu nata ka maswe kuli a taluse za n'a sweli ku eza. Kanolo a talusa kuli ne li ona mukwa wa n'a ipiliseza ka ona, kakuli n'a nyanda hahulu. A lobala mwa sitokisi. Habusa Kanolo a iswa kwa kuta, mane a yo atulelwa tolongo ya lilimo ze peli ni likweli ze ketalizoho ka iliñwi. Kanolo a patalaziwa mwa mapampili ni fa moya kuli n'a swelwi. Cwale Miliko ha sa yo utwa zeo, a matela kwa polisi ilikuli a yo bona kamba ne li yena ya n'a kile a mu ngulunga. Ha sa yo fita kwa polisi, a fumana kuli Kanolo n'a isizwe kwa tolongo. Miliko s'a liba kwa tolongo, mi a yo fumana kuli ki niti, ne li yena Mupume. Cwale Miliko a sa kupa ku ambola ni yena, mi mapokola ba mu lumeleza. "Mucaha, wa ni hupula?" Miliko a buza Kanolo. "Ha ni mi swali hande bati," Kanolo a alaba. "Haki wena Mupume?" Cwale Kanolo ha sa utwa libizo leo, a saba hahulu kakuli n'a lemuhile kapili-pili kuli ki yena ya n'a kile a uzweza masheleñi. A lu bukela fela Miliko. Miliko a filikana maswe. "Ne u hupula kuli u talifile ku fita Mulimu nji? Ha ki wena yo kele u swaliwa? Mulimu wa bona ze ezahala kai ni kai. Zwa fa!" "Sika..." N'a si ka feleza ni ku mu nenaula, mupokola a mu swala kwa lizoho ni ku mu taluseza kuli nako ya n'a file ku ambola ni Kanolo ne se i felile. A mu hohela fande, Miliko n'a filikani maswe luli. Kanolo a kutela kwa n'a lukiselizwe ku pila. A ipulelela mwa pilu a li, "Ki ze bonwa." Kono hape a hupula kuli mwendi ne li matohonolo kwa neku la maino ni lico, kakuli n'a sa zibi za n'a ka ca ni kwa n'a ka ina, kambe ne ba si ka mu tama. A ina fafasi ni ku nahana butelele bwa nako ya n'a tomezwi ku ina mwa tolongo. A kala ku lotisa miyoko ka mañeke a matuna. A hupula kuli mwendi bashemi ba hae ne ba ka swana ba hupula kuli n'a ipulaezwi ki likebenga kakuli n'a sa zibi mukwa wo n'a ka ba lemusa ka ona. Cwale, ha se ku fita ka nakonyana, bahabo mwa tolongo ba kala ku mu buza ka lipuzo. Ze ñwi kwa lipuzo zeo ne li ze swana sina, "U lisholi kamba u sikebenga?" Kono Kanolo a ba taluseza mwa n'a ipumanezi mwa tolongo mo. "Wena mucaha, ne u kile wa kena kale mwa tolongo kamba mwendi ki lwa pili lo?" kwa buza mushimani yo muñwi. "Na li ku ba mutu, ni lupe mwa tolongo konji ona fa," Kanolo a alaba. "Imi wa ziba kuli baana fokuñwi ba fetuhanga basali. Cwale ki ku wena ku iketela muuna ya ka ku nyala mona mwa tolongo mo. Ha ku si cwalo, u ka ipumana inge u li musalaa mañi ni mañi," mutangana a ekeza. "Cwale ku nyala ko mu talusa ki kwa mufuta mañi? Fa ki kuli na ha ni ka fetuha musali, musali u ka fetuha muuna nji? Kakuli ha ni utwisisi hande ze mu talusa bakeñisa kuli ni bona kuli kaufela luna mo lu baana fela," Kanolo a buzisisa. "Mucaha u ziyelehile, kanti mane ha u zibi ze ezahalanga mwa litolongo. U mwa butata luli bati, ki mañeke," mutangana a ekeza. Kanolo a saba hahulu kakuli n'a sa zibi ze ne ka ezahala ku yena, ku ya ka manzwi a muhabo. A inyongamena hahulu ilikuli haiba bahabo ne ba lelile ku mu nata ba mu shwele mañeke. Kono eshe, mane ha ne ba mu talimelanga, ne ba nze ba supisanga sinwana se situna mwahalimu ili ku talusa kuli ku lukile. Kanolo a kala ku itiisa pilu, mi a ipulela mwa pilu a li, "Kiñi ha ni ikeza bupiha cwana? Bati mane inge ha ni muuna. Se si ka taha si tahe lu ka kopana." A tola cwalo lizazi mukatumbi a si na mulikani mwa tolongo mo. Ha se i kwana 5 kiloko ya musihali, mapokola ba mwa tolongo ba kwalela lifosi kaufela kuli li lobale. Cwale mapantiti ha ne ba sweli ku zamaya cwalo ili ku kena mwa mandu, Kanolo a zamaya ka maandabala a matuna hahulu ili ku lemusa bahabo kuli ba si ke ku mu kala Mulimu, nihaili hainyani. A bapula mazoho inge a putile liñindi ni ku andalalisa misifa ya hae ka mukwa wa ku sabisa bahabo. Kono bahabo ki ona ba mu lela maswe, mi ba unda fela kakuli ne ba ziba mwa ku bakiseza baana ba ba na ni mahanyi. Ba kena kaufela ka kozo. Ha se ba keni mwahali, Kanolo a ipangula ku bahabo ni ku yo ikinela a li nosi ku sili, mwa pilu inge a li, "Kacenu mikusi ya Kalabo ya sebeza, lisheha kwahule." Mupokola a mano ba kwalela, mapantiti bahabo ba mu lakanela. Ba mu yo wilikana ni ku kala ku mu bemba kuli ba mu nate. A tibaula maswe ba ne ba li kwapili, mane mafelelezo a longana mwahalaa sicaba kaufela. Ba kala ku ipetuhela ni ku itwanisa maswe. Ba ikolofaza maswe, mane ni yena Kanolo ka sibili a sikuka mulala. Mapokola ha se ba utwa lilata, ba taha kwateñi, mi ba fumana kuli buñata bwa batu ne ba li fafasi ba nze ba tonga. Ba longola ba ne ba holofezi kaufela ni ku ba isa kwa kapatelanyana ka mwa tolongo moo. Kanolo ne li wa ba bañwi ba ne ba swelwi mwa kapatela kao bakeñisa mulala o ne u sikukile. Ha se ku fita mazazi a mabeli, Kanolo a lukululwa, mi ba yo mu beya mwa musiyo o sili ku fita moo mwa n'a inzi. Mwateñi, a yo ikuteka mane a be a utwana ni ba ne ba li mwateñi ka kozo. Ha se ku fita silimo ku zwa fa n'a longezwi mwa tolongo, Kanolo a sepiwa hahulu ki mapokola, kakuli ne li mutu ya n'a beleka hahulu ka taata ni ku sepahala hahulu. Mapokola ba kala ku no mu lumanga fande a li nosi, mi n'a nze a yo kutanga ka nako ya n'a tomelwanga. Zazi le liñwi, yo muñwi wa mapokola a mu luma ku isa kapenta ni ndongo kwa lapa la nyazi ya hae ya n'a pila kwa komboni ya Libala Stage 3. Kanolo a funduka hande ni ku ya kwa n'a lumilwe koo. A sa yo fita mwa biñope be ne bi li fapil'a sikolo se si pahami sa Libala, a bona mwan'a sikolo wa musizana ya n'a tahelela kwapili. A mu libelela, mane musizana yo a to fita fa n'a yemi. Kanolo a buza musizana yo kwa n'a kena sikolo, mi ni kwa n'a ya ka nako yeo. Musizana a alaba ka sabo ye tuna hahulu, kakuli libyana za n'a apezi mutu ya n'a bona ne li fumaneha feela ku ba ba li mwa tolongo. Kono musizana ni yena a itiisa pilu ni ku buza mutu yo kwa n'a ina ni za n'a eza mwa bupilo bwa hae. Kanolo a mu taluseza kuli n'a lekisa kapenta ni ndongo kwa musika wa Kamwala, mi n'a banjize mwateñi to tuinyani ilikuli a iseze bahabo yena ba ne ba nyanda hahulu masunso. Musizana a ekeza ku buza mwa Sinyanja ka ku talusa cwalo, "Mu zwelela kai, mi ne mu tile ni masaka a makai mwa mifuta ye mibeli yona ye?" "Masaka a kapenta ne li a 10, a ndongo ne li a ketalizoho. Ni lekanga ku ba ba tisanga ku zwelela ko li fumaneha, mi ni lekisanga mona mo mwa Lusaka ka ku pimisa," Kanolo a alaba. "Ku bonahala kuli mu fumana hahulu masheleñi, saka iliñwi ona fo ha i yo fela ki bukai?" Musizana a ekeza ku buza. "Mwa saka ni saka ni fumananga hane mo ne ni i lekezi, ki ona kuli saka iliñwi ha i yo fela mwa zazi li liñwi, ni kona ku leka mwateñi masaka a mane ka teko ye swana. Mi nange ku fuma ha ku talusi ku zamaya mwa limota kamba ku tina misiko. Ha u bona wa itekela sikayo ni ku yahisa mandu mane ni ku ba ni likomu ze 100 inge za ka, kipeto u fumile." "Cwale zona zeo ze mu sweli ku balabala mu na ni zona mina? Kamba mu ni sabisa fela kuli ni njanje?" "Ku ku sabiseza sikamañi? U hupula kuli ngambekelo ye ni fumana kaufela i yanga kai? Isi mane fokuñwi konji ku no fanga twalanjo to tunde to tu bonahala inge wena ona cwalo fa munyanya. Wa yawa wa lilato, inga ni ndongo yeo u yo besa. Haiba ha mu na busunso kamba masheleñi a sikolo, u ni bulelelange fela, ha ku na se si pala kunu." Cwale musizana a kala ku kobya-kobya ni ku lyangana-lyangana kwa ku bulela ili ku bonisa Kanolo kuli n'a mu lata. "Cwale ha ni ka bata ku mi bona, ni ka mi fumana kai? Ni libizo la kaufela ha mu si ka ni bulelela. Na ki na Rabeka. Ni kena mwa grade 11 kwa Matero Girls." "U eze hande, Rabeka. Na ki na Peter. Ha lu eze cwana. Labubeli ni Labune lu no kopananga ona fa. Za sikolo u no libalanga kwateni kakuli ha u koni ku luza ka ku lofa mazazi a mabeli fela. Mane ha ni ku talimezi cwana, wa li ku fumanga kale. Ni ka ku fanga ze u ka batanga kaufela, cwale fa wa ziba fela ni wena. Ki ko kunde ku no itahanelanga ku fita ku no litelisanga. The earlier, the better. Cwale ki ku wena, ha u sa lati ki za hao." Kanolo a lika ka mwa n'a konela kaufela ku puma-puma musizana yo, mane mafelelezo a fumana za n'a bata mo ne mona mwa biñope moo. A sepisa musizani kuli ha ne ba ka kopana Labubeli sunda ye tatama, n'a ka mu cisisa milili ya hae ilikuli i bonahale inge ya mukuwa. Ba laezana, mi yo ni yo a liba kwa n'a ya. Kanolo ha s'a kauhani ni Rabeka, a ekeza musipili wa hae mi a yo fitisa feela kapenta kwa n'a lumile. N'a ziba hande kuli nyazi wa mupokola n'a si ka libelela lika zeo. Ha s'a yo fita, nyazi a itumela hahulu ka mpo ya kapenta. Kanolo ha kuta, a yo talusa mupokola kuli lika kaufela ne i zo fita hande ku si na butata. Mupokola a itumela ni ku mu lumba hahulu kuli ne li musepahali yo mutuna hahulu. Kakusasana Labubeli, sunda ye tatama, Kanolo a ikulisa a li n'a utwa butuku mwa sifuba, mi n'a tokwa kuli ba yo mu tatuba kwa sipatela se situna, sona sa UTH. Ka sepahalo ya n'a bonisize nako kaufela mwa tolongo, a fiwa sibaka sa ku ikisa kwa sipatela. Fahalihali a kekuluha ni ku liba kona kwa biñope kwa n'a swanela ku yo kopana ni Rabeka. Ha s'a yo fita, a fumana kuli Rabeka a li ku fitanga kale, inge a apezi liapalo za kwa sikolo, inge ya n'a ya kamba ya n'a zwa kwa sikolo, ni tubuka twa hae mwa mazoho. Rabeka a sa bona Kanolo a palelwa ku komoka masila a n'a bonahala Kanolo mwa liapalo za hae ze sweu, kakuli n'a hupula kuli mwendi n'a mu lika fela kuli a bone kamba n'a mu lata luli. A tulela Kanolo ni ku mu cubeta pata kaufela ba nze ba ikumbatezi. Hasamulaho Kanolo a mu taluseza kuli n'a si ke a mu cisisa milili ya hae kamba ku mu fa masheleñi lona lizazi leo, konji ha ne ka fela kweli inge ba li balikani cwalo, ilikuli a mu sepe, kihona ha n'a ka kala ku no mu fanga za n'a bata kaufela. Rabeka ha yo tulela, a bulela mwa Sikuwa kuli ni yena ne si wa makupa-kupa, n'a mu latile fela ka mwa n'a bonahalela, a li, "After all, I'm not a beggar, I just love you the way you are." Ba cubetana pili Kanolo a si ka kuta kwa tolongo. Kwa tolongo, Kanolo a talusa mapokola kuli Labubeli ni Labune n'a tokwahalanga kwa sipatela ilikuli ba no mu tatubanga kamba sifuba sa hae ne si ya si fola kamba ne sa foli ilikuli ba mu cinceze mulyani. Mapokola ba mu utwisa mane ba no mu lukululanga mazazi ao ha n'a nze a fitanga, kono yena n'a yanga kona ko ne ba kopanelanga ni Rabeka wa hae mane kweli ya kwana. Mwa kweli ye tatama, a zwelapili ku kupa sibaka sa ku ya kwa tatubo, kono mapokola ba mu hanela. Ba mu limbulula kuli ne ku si na litatubo ze ne sa feli. Ba mu buza kamba mwendi ku na ni za n'a yelanga, kono yena a hana, a li n'a yanga kona kwa sipatela. Kwa mafelelezo mane ba mu fa sibaka. Ba mu fa ni mupokola a li muñwi kuli a mu sindekete, ilikuli a yo ikolwisa kuli n'a yelanga za sipatela. Ba ya sibeli sa bona. Ba yo fita mwa sipatela, Kanolo a lyangana-lyangana kwa ku liba. Ha n'a sa lyangana cwalo, inge ba sweli ku zamaya, ba sutelela kwa lipepelo la baima. Cwale mupokola a mu buza mwa Sinyanja ka ku talusa kuli, "Imi wa ziba hande ko u tahanga?" Kanolo a alaba a li, "Ki kona kafa ko lu ya, bwana." Mupokola a komoka hahulu, kakuli yena n'a ziba hande kuli kafoo ne li kwa mapuluhelo a basali. Kono a tuhela kuli a bone ze ne ka yo ezahala ha ne ba ka yo fita. Ha se ba yo fita fa liñolisezo, muñoli a buza za n'a ka ba tusa. Kanolo a talusa kuli n'a tile kwa sipimo. Cwale muñoli a mu buza kwa n'a siyezi mufumahali wa hae. A talusa kuli n'a si na mufumahali, kono ne li yena ya n'a bata ku pimiwa. Ko ne ba sweli ku ipuza ka lipuzo ni muñoli cwalo, mupokola n'a sweli ku shwela fela fa ku seha. Cwale muñoli a taluseza Kanolo kuli ko ne ba tile ne li kwa basali ba ba libela ku puluha, mi ne ku sa keni baana. Kanolo a ipona hahulu bukuba, mi a taluseza mupokola kuli mwendi n'a latehile lizazi leo. Mupokola a lemuha kuli kanti n'a sa yangi kwa sipatela, n'a ikelanga ku za hae. A mu kwenula ni ku mu kutisa kwa tolongo. Ha se ba yo fita kwa tolongo, mupokola a yo talusa mapokola ba habo nge a sweli ku shwa ku seha kuli Kanolo n'a ile kwa ku puluha. Mafelelezo mane a ba bulelela fela buniti kuli Kanolo n'a sa yangi kwa sipatela, kakuli n'a palezwi ku mu isa kwa n'a yanga, mi n'a mu libisize kwa sipatela sa basali ba baima. Mapokola ba tokwa ku mu sepa hape, mi ba mu taluseza kuli muta a ka kutela ku kupa sibaka, n'a ka timiwa, mi n'a ka ekezwa kwa lilimo za ku ina mwa tolongo. Zeo ha ne li ezahala, Rabeka inge a shwa ku litela mwa biñope, n'a itekezi kuli ne li lona lizazi la n'a la ku to kapwekiwa masheleñi, kakuli kweli ya n'a sepisizwe ku litela ne i felile, mi yeo ne li yona ya sepiso. A litela cwalo mane lizazi coo, hasamulaho a iponela fela ku kuta inge a nyemile maswe ni tala ya hae. Habusa, n'a si ka ya kwa sikolo, mi a pakelela kwa biñope hape, ka muhupulo wa kuli mwendi ne ku na ni ze ne ezahezi ku Peter wa hae, mi cwale mwendi foo n'a ka taha ku to inyaza. A litela mane lizazi hape coo, a nyema maswe ku fita ni sapili, mi a kutela kwa lapa la habo. A ikeza ku no yanga kwateñi zazi ni zazi mane konji ku yo li tii la Pelekelo. Peter ha bonahali. Lona la Pelekelo leo a itemuha kuli ni kweli ya hae ya busali ya n'a libelezi kwa makalelo a sunda yeo ne si ka bonahala. A kala ku itemuha kuli n'a na ni mulwalo. Cwale Rabeka a nahana fela kuli mwendi a yo mu bata-batela kwa musika wa Kamwala, ka ku ya ka mwa n'a mu bulelezi yena Peter. Kakusasa la Sunda, Rabeka a laeza mahe kuli n'a ya kwa ku kupa libuka ku mulikan'a hae. Mahe a mu lumeleza, mi a funduka, a yelela fela kwa musika wa Kamwala, mi a yo punya fo ne ku lekisizwanga ndongo ni kapenta. A lika ku lubauka-lubauka kuli mwendi n'a ka bona Peter, kono kwa pala. Mafelelezo mane a buza batu kaufela ba ne ba lekisa lika ze swana kuli mwendi ne ba ziba Peter, kono ba latula. A halifa hahulu mane a kala ku talima mañi ni mañi kaufela mwa musika moo kuli mwendi n'a ka mu bona. A hela-hela musika kaufela lizazi mutumbi ni butuna bwa ona, mi ni batu buñata, mane lizazi ku yo likela. Kwa mafelelezo a iponela fela ku kutela kwa lapa la habo. Cwale bashemi ba Rabeka ba kala ku ikalelwa hahulu ka ku bona mwan'a bona ha n'a sa kala ku no fitanga fa lapa manzibwana. Ba ikambota sibeli sa bona kuli mwendi n'a se a kalile ku yembuluka ni bashimani. Ndatahe a kupa mahe kuli a ambole ni yena ka sishemo ni ku mu shemba-shemba kuli haiba n'a sa kalile bupilo boo, a tuhele mi a ise fela ngana kwa sikolo. Mahe a lumela, mi a biza Rabeka kwa musiyo wa n'a lobalanga. A kala ku mu eleza ka manzwi ao, "Mwanaka, ki wena mweli wa ka. U si ke wa ikutwa bunyemi ha ni ku eleza makande a. Ha ni zibi se si ku fitisanga fa lapa manzibwana mazazi a. Talima kwanu. Ha u ni bona fa, ha ni beleki. Bo ndat'aho ni wena wa ziba hande kuli musebezi wa bona ki wa ku londa sintolo sa musami. Bupilo bwa bona ha bu zibahali, ni ko bu ka ba isa, ni zona likebenga za mwa bukuwa mo. Ha ku bone mo lu ku babalezi ku zwa fa ku pepiwa kwa hao mane ku fitela nako ye ha u li mwa grade 11 cwana. Lu tabela kuli kambe isaho wa ungula sikolo ni ku kala ku bata-bata tusebezi twa swalelele ha u sa nahana ze u ka tabela wena muñi. Banyani ba hao ba, sibeli sa bona, ba talimezi ku wena. Ni na ka sibili ni talimezi ku wena. Ndat'aho yo u kona ku shwa nako kaufela. Mi i sa ezahala fela taba yeo, u zibe ni luna lu shwile. Ki mañi ya ka lu lekela lico? Ki mañi ya ka kenisa banyani ba hao sikolo? Kalabo ne i swanela ku ba wena. Kwa utwahala kuli lifu ha li keti. Kono na maho, niha ni shwa, ndat'a mina wa kona ku mi uta sina mwa lu utela cwana, ni tupene twa ku waya-waya. Cwale butata kikuli yena ha itangeta ku shwa, u zibe ni luna kaufela lu shwile. Cwale haiba ku na ni tushimani to tu ku puma-puma, mwanaka, ni li u tu ambuke. Ku zwa lona la kacenu le, ni li u tuhele. Ha tu ku tundamela, ki wena ya na ni swanelo ya ku ziba kuli ha ku na mutu ni yo mukana ya kona ku swala mubili wa hao u sa lati. Ha ku si cwalo, mutu yo u ka ipumana mwa tolongo. Ki wena ya ziba hande-nde-nde kuli u bata ku tusa lubasi lwa hao kwapili. Haiba twa lata, u tu bulelele kuli tu ku litele u feze sikolo sa hao hande, haili nako ye nya. Ha u sa ezi cwalo, u ka inyaza hahulu kwapili. Milwalo ya mazazi a i felisa hahulu pilu. Wa ku hanela hande inge u talimezi kuli ha ki yena ya ku file mulwalo. Hape luna, ha lu koni ku ba lipaki kakuli ne lu sa boni ko ne mu bapalela, ne mu ipatanga. Rabeka ha n'a sweli ku teeleza cwalo, a utwa hahulu butuku kwa pilu kakuli n'a ziba hande kuli mahe n'a sinya fela nako ya ku mu eleza, bunde kaufela ne bu suluhile. A kala ku situwa sililo. A lila hahulu mane mahe a kala ku menya ka munahano wa kuli makande ni likelezo za n'a bulelela mwan'a hae ne li mu keni kwa pilu, mi ni yena n'a li utwisisa. A menya hahulu inge a mu shemba-shemba kuli a kuze. A mu polola mioko kwa meto ka sishemo mane mafelelezo Rabeka a kuza. Cwale mahe a ekeza ku mu eleza. "Cwale mwanaka, ki zona zeo, u si ke wa nahana kuli mwendi ni ku toile ha ni ku taluseza makande a cwana. Baana ba bañwi ba kona ku ku puma kuli ba ka ku nyala kanti nya. Ki bilyangu fela. Mane ni byona bye bi hanelelanga ku no puma-pumanga bana ba basizana cwalo. Ki bitangana bye bi utiwa fela mwa malapa a batu. Mutu niha ka ku bonisa tusheleñi, u si ke wa isa kwateñi pilu, kakuli ha se u felize sikolo sa hao ni ku kala ku ipelekela hande, u ka fumana masheleñi a mañata a sa koni ku ku fa muuna ufi kamba ufi fa lifasi fa. Ha u na ku kombelela mutu kuli a ku pilise. Cwale ni tabile hahulu ha u ni kalimile mazebe a hao fa ngambolonyana ya luna ye. Ni bata ku feleleza ngambolo ya luna ka tapelo. Ha lu kubame lu lapele. Wena ya maata, ya mukekecima, Mulena a lika kaufela, Ndate ya kwa lihalimu, ni fitisa mwan'a hao yo Rabeka kuli u mu fuyaule, a si ke a kenelwa ki miliko ya buitamaeli kamba mane ya lipapali ze maswe. Ni kupa kuli makande a n'ambozi ni yena a mu kene mwa pilu mi a a buluke ka swanelo. U mu tuse ku ipuluka sina ha ne u bulezi kuli u tusa ya itusa, mi ni na ni boni hande kuli Rabeka u lumezi ku itusa ka ku ipuluka hande, kakuli n'a si ke ku lila fela haiba a si ka lumela ze n'ambozi ni yena. U mu sileleze kwa..." N'a si ka feleleza ku bulela za n'a bata ku bulela, mi Rabeka hape a kala ku lila maswe mane ku fita pili. A lila, lile, lile, mane ni mahe a tuhela tapelo ya hae fahali ku litela kuli mwendi Rabeka n'a ka kuza. A se a lemuha kuli n'a si ke ku kuza kapili, a feza tapelo a li, "Amen." Cwale ndatahe Rabeka ha n'a inzi cwalo mwa ndandulo, a komoka hahulu ha n'a utwa mwan'a hae inge a lila kwa musiyo kwa n'a inzi ni mahe. Mufumahali wa hae a to mu taluseza kuli ne ku bonahala kuli manzwi a likelezo za n'a mu fa n'a mu keni hahulu. Ndatahe a kala ku menya, mi a itumela hahulu ku mufumahali wa hae ka ku ziba ku hulisa mwana ni ku ziba mwa ku ambolela ni yena ha fosa. A sa feza ku lumba, a funduka ku liba kwa peleko ya hae. 19. Rabeka, mbututu mwa naheñi. Rabeka a ina mwa musiyo mo nako ye telele, mane mahe a komoka hahulu kakuli nako ya ku tateha lico ha ne i fitanga n'a ikupulisanga ku toma fa liso. Mahe a toma lico za mulalelo mane a feza ni ku li lukisa. Batu kaufela ba lalela, Rabeka yena a hana ku ca. Mahe a mu shemba-shemba kuli a lalele, kono kwa pala, a kena fela mwa likubo ni ku ipungileteza. Mahe a mu ambuka ni ku itulela fela, kono a lemuha hande kuli manzwi a hae n'a mu keni hahulu kwa pilu. Ha ba feza ku lalela, ba tona hainyani mi ba yo pumula. Ha bu sa kusasa-sasa, mahe Rabeka a pakelela kwa musiyo wa Rabeka ili ku yo mu zusa kuli a zamaye kwa sikolo. Ha yo fita, a komoka kuli Rabeka n'a sa li mwa likubo, kono inge a tona. "Ao, Rabeka mwanaka, ha u liyehi kwa sikolo nji, ko sa lobezi ni nako ye?" mahe a mu buza. "Ni ka ya," Rabeka a alaba. Cwale mahe a nahana kuli makande a n'a bile ni ona n'a mu nyemisize, mi a kala ku inyaza ku yena, kono inge a mu taluseza kuli ha n'a ka tokomela makande ao, n'a ka pila hande hahulu kwapili. Ha feza ku inyaza, a fetuha kuli a zwe mwa musiyo wo, kono mwan'a hae a mu biza. "Ima." "Kiñi mwanaka?" mahe a alaba inge a menya. "Ha ni zibi kamba ni itwezi." "Kuti cwañi? Kutela fateñi, ku itwala?" mahe a mu buza ka buhali. Cwale Rabeka a talusa litaba kaufela za n'a ezanga ni Peter wa hae ku fitela a tuhela ku bonahala. Mahe a situwa sililo ni yena, a alabana fafasi ni ku bokolola maswe mane muuna hae a to fita fa ndu ni ku kena mwateñi ha zwa kwa musebezi. Ndatahe Rabeka ha utwa lilata kwa musiyo wa Rabeka, a kena mwateñi, a lika ku buza mufumahali wa hae sa n'a lila, kono a tokwa ku fiwa kalabo bakeñisa ku lila. A buza Rabeka ni sa n'a lila mahe, kono yena a kuza fela. Mafelelezo a isa mufumahali wa hae kwa musiyo wa bona ni ku yo mu buza hande ka se ne si ezahala. Ma Rabeka a talusa za n'a mu bulezi Rabeka kaufela, mane sibeli sa bona ba nyema hahulu. Ndatahe a kutela kwa musiyo wa Rabeka ni ku yo mu halifela hahulu ni ku mu buza muuna yo ya n'a sweli ku bonanga. Kono Rabeka a tokwa puo ni ye kana ku ndatahe. Ndatahe a zwa mwa musiyo mo ka buhali. Ha se ku tutumukile, ma Rabeka a kutela kwa musiyo wa Rabeka ni ku yo mu buza se ne si tisize kuli a eze taba ye cwalo. Kono Rabeka ni yena a nyaza bashemi ba hae ka ku mu luta bupilo ha se a hulile, ku fita kuli kambe ne ba nze ba mu lutanga cwalo inge a sweli ku hula. Cwale mahe a mu buzisa kwa n'a fumaneha Pita yo, kono Rabeka a talusa kuli n'a mu bulezi fela kuli n'a lekisanga mwa musika wa Kamwala, mi n'a likile ku yo mu bata-bata ka kwateñi, kono n'a si ka mu fumana. Mahe a fela hahulu pilu, mafelelezo a nyota ka bunyemi inge a swalelezi fa lilama la silyo, inge a tengukisize toho, mi a li, "Ki ze bonwa." Ha se ku fitile mazazinyana, bashemi ba Rabeka ba kala ku bonisa mwanaa bona kuli ne ba sa mu lata, mi kwa n'a ba swabisize cwalo. Ba ina mane mulwalo wa hae ku hula ku fitela a puluha mbututu wa musizana. A mu beya libizo la hae la Rabeka. Cwale libizo la ndatahe la pala, kakuli n'a ziba fela la Pita, mi la sizo n'a si ka mu buza lona. Nihakulicwalo a mu ñolisa fela kuli ki yena Rabeka Pita. Cwale mbututu ha ne i sweli ku hula cwalo, ya kala ku kula-kula matuku a mifuta ye miñata. Mahe a nyanda hahulu ni mwanaa hae. Ki mwa ya kwa sipatela, ki mwa kuta, ona cwalo mwa n'a kulelanga mbututu kaufela. A ikutwa kuli n'a sinyize hahulu bupilo bwa hae ha n'a nahana kuli balikani ba hae ne se ba li bukaufi ni ku feza sikolo. A kala ku no lilanga ha n'a nahananga zeo kaufela. A leka kabuka, mi a ñola litaba kaufela mo ne ku tezi kuli a zibane ni Pita ni ze ne ezahalile kaufela, mane ku fitela Pita a mu yubeka ilikuli nange a be, i be tuto ku mwanaa hae kuli a si ke a wela mwa musima o swana. A inyaza maswe, mi a nahana fela kuli kambe lika za kutelanga mwa mulaho, n'a si ke ku eza bukuba bwa n'a ezize. A nyanda-nyanda ni mwanaa hae cwalo, mane mwana s'a kala ni ku hoba. Bakeñisa makulano a mwana, kuku wa hae a talusa Rabeka kuli n'a swanela ku no mu nwisanga ni kwa milyani ya sintu. A mu isa kwa sibumbu se ne si li mboela ya komboni ya Libala, mi inge ili upa ya komboni ya Chawama. Ha se ba yo fita mwa sibumbu seo, a yo bonisa Rabeka likota ze ne swanela ku katiwa ilikuli a no nwisanga mwanana. Ba kata likota zeo ni ku kutela kwa lapa la habo. Zazi le liñwi, kuku wa mbututu a ya kwa musika ili ku yo lekisa miloho. Kwamulaho mbututu ya kala ku hotola hahulu. A hotola maswe, mane Rabeka a kala ku libelela mahe kuli nange ba to yo yelela mwa naheñi kwa ku yo kata milyani. A libelela nako ye nyinyani, mi a limbulula kuli mwendi mahe n'a si ke ku yo kuta kapili. A kwaula kahuma ka hae ni ku pepa mwanaa hae ni ku liba kwa n'a kile a kata milyani ni mahe. Ha s'a yo fita, a lula mwanaa hae ni ku mu yalela fa tali fa bucwañi. Kwa n'a sa yala tali cwalo, s'a utwa sika se ne si mu coña kwa lihutu. A nahana kuli ne li bucwañi bo ne bu mu taba. Ha s'a feza ku yala, a inisa mwanaa hae fateñi, mi a kala ku kata mibisi ya sicacani sa n'a mu bonisize mahe. Ha n'a sweli ku kata cwalo, a itemuha kuli lihutu la hae la n'a nahana kuli bucwañi ne bu mu tabile la kala ku luluha. A komoka hahulu, mi a ina fafasi ni ku li talimisisa. A lemuha kuli ne se li cinca ni mubala ku fetuha bunsu. A lika ku talima-talima hape kuli mwendi n'a ka bona sika se ne si ka mu luluhisa lihutu cwalo, kono a tokwa ku bona se sikana. A hoha muhuma wa hae ni ku yo ina kwatuko ni mwanaa hae. Ni lona lihutu la ekeza ku luluha ni ku eza maswe unsu. A nahana fela kuli a kute kwa hae, kakuli mwendi n'a tulile mwila. Rabeka s'a pamula mwanaa hae ni ku mu latela kwa mukokoto. Cwale ha se a nanuzi tali kuli a pepe mwanaa hae, a bona noha tuna ye nsu, a huwa maswe ni ku kala ku mata ni mbututu kwa mukokoto. Kwa n'a sweli ku mata cwalo, lihutu ni lona la mu paleliswa ku mata. A kala ku zamaya inge a cuñuta, a cuñuta cwalo, mane kwa mafelelezo a palelwa, a wela fafasi ka sifuba. Ha s'a wile cwalo, kambututu ni kona ka utwa hahulu butuku, mi ka kala ku lila hahulu. Mahe a itamulula tali, inge a sweli ku tonga ona cwalo. Lihutu la ekeza ku luluha, mane mafelelezo mubili kaufela wa cinca ku eza bunsu. A kala ku tosaela, mi a shwa ona foo. Butuku bo ne ka utwile kambututu bwa ka lilisa hahulu. Ka lila nako ye telele, mane mafelelezo ka kuza. Ka pahama makona fa mukokoto ni ku kala ku bapala. Ha ne ka sweli ku bapala cwalo, ka kala ku utwa tala, mi ka kala ku lila hape. Ka lila nako ye telele, mi ka kuza hape. Ka lika ku babatela mazwele ya. 26. Bupukucwe bwa Kanolo. Mupokola ha n'a sweli ku susueza Rabeka kuli ba nyalane, Rabeka ni yena a mela manaka ka sepo ya kuli mwendi muunaa hae kamba malumahe Kandela ne ba ka mu lukulula. Mupokola a lika ku mu kutisa mo ni mwani, Rabeka kihona a latula ka taata mane a bemba mupokola yo kuli n'a ka mu biha ku ba bahulu ha n'a ka zwelapili ku mu bata. Cwale mupokola ha s'a utwa cwalo a saba ni ku mu tokolomoha. Kweli ha se i mu kwanezi mwa sitokisi, Rabeka a lemuha kuli ne ku si na ya n'a ka mu lukulula, mi ha n'a si ke ku iponela, ki mwa n'a ka pila nako ye telele. Cwale a kala ku menya-menyeza mupokola yale ya n'a hanile ka ku mu lemusa kuli n'a se a inyazize ka ku mu hana. Kono mupokola ni yena a tokwa ku isa kwateñi pilu. Rabeka ha s'a boni kuli mupokola n'a sa isi kwateñi ngana kwa mamenyo a hae, a nahana fela kuli a inyaze fapil'a mupokola yo kuli a mu lukulule mi a mu hane ha se a lukuluzwi. Kwa fita lizazi mutumbi inge a sweli ku nahana za ku eza. Cwale habusa, Rabeka a kupa mupokola yo ka likute ni ku mu ambolisa. Mupokola a komoka sa n'a bata ku talusezwa ki Rabeka mazazi a mu tuhezi ku n'a ambolisanga. "Kiñi se si mi kenezi, Rabeka?" a buza mupokola. "Ni ku ambolisezañi inge u ni hanile kale, mane u ni kenise mwa butata, ku shwa?" mupokola a alaba ka mahañi. "Kono mu na ni buhali luli. Ki mona mo lu ka pilela cwalo mwa ndu ya luna ha lu ka nyalana ona cwana? Ha mu zibi kuli musali ha swani ni kulu ye nopiwa fela mwa naheñi? Ni musali ki mutu ya tabela ku ituta bupilo bwa muuna ya mu bata a si ka lumela kale. Mwa ni sabisa luli bati. Mwendi mane ne ni ezize hande ku hana kakuli kambe nako ye mu ni lobile ngele. Mu si ke mwa ni talima cwalo, mu ka ni lotisa lwenge." Rabeka a bulela inge a menya sinyazi. "Ha mu ka yo taha kwa musebezi kamuso, mu ni tiseze mulola wa ku tapa ni mafula, nihaili baselini ya ku tola. Mu ni lekele cwalo ni kaka sa yanehiwi fande. Mu utwile nji, darling?" Bahandate ba menya hahulu mane ba kotoka nako i si ka kwana kale ku yo bata litaezo zeo za n'a bata Rabeka. Ha se a yo taha, a mu fa lika za n'a shimbile kaufela. A kala ni ku zuma-zuma libuka mo ne ku ñozwi bupaki bwa Rabeka kaufela. Libuka ha se li fumanehile, a takula ni ku bonisa kuli Rabeka n'a lifezwi masheleñi a ku lukululwa. Ha se a feza zeo kaufela, a mu lukulula. Kono basali ba ne ba li teñi mwa tolongo ka nako yeo ba bilaela kuli ni bona ba lukululwe, kakuli ne ba ziba ze ne ezahala mwahal'a Rabeka ni mupokola yo. Ba yo bihela yo muhulu wa mapokola ze ne li ezahalile kaufela. Yo muhulu wa mapokola ha s'a utwile zeo, a yo tatuba libuka za mutu yo, kono a fumana kuli Rabeka n'a lukuluzwi kasamulaho wa ku lifelwa masheleñi. A tokwa ku isa pilu kwateñi. Rabeka a mano zwa mwa tolongo, a liba kwa kandu ka balikani ba hae kuli a yo nga libyana za n'a apezi ha n'a zwa kwa lapa la habo. Mupokola wa hae a mu sindeketa mane ba yo ina nako ye telele kwa kandu koo, inge ba sweli ku ikambota za manyalo. Kanolo yena n'a sweli ku zwiseza pili pisinisi ya hae, kono nto ye ne i mu kataza ne li buinosi ha n'a fitanga kwa ndu ya hae ku zwa kwa lipisinisi. Ka zazi le liñwi, a bona Manjima. A mu biza ka sishemo mi a mu taluseza kuli n'a tokwa kuli ba kutisane mi ba nyalane. Manjima a mu buza za n'a bata ku mu nyalela hape, inge a nyezi kale musali u sili. Kanolo a talusa kuli ne ba kauhani ni musali wa pili, kono Manjima a latula kakuli n'a sa zibi libaka le ne ba kauhanezi ni musal'a hae. A mu talusa kuli n'a se a fumani muuna u sili, ya n'a mu beelelize, mi n'a sa lati ku mu swabisa. Cwale Kanolo ha se a utwa kuli Manjima n'a tokwa ku ziba se ne ba kauhanezi ni musal'a hae, a taluseza Manjima a li, "Bona Manjima, musali yani ne ba ni sieze fela yena bashemi ba ka ku zwa kwa hae. Ne si tato ya ka ya ku mu nyala kakuli nihaiba na ha ni mu zibi. Fani ha ni ku bulela kuli ni ñolezi bashemi ba ka kuli ba tahe kwa linyalo la ka, ne ba ni taluseze kuli musali ye ni nyala ki wa mushobo wa Sikaunde. Cwale kanti bona ne ba si ka tabela, ne ba bata kuli ni nyale Mulozi wa hesu, mane se ba taha ni yena ni ku ni taluseza kuli ki yena musal'a ka ye ni swanela ku nyala ku fita ku nyala bazwahule ba ba ka ni kenya mwa lyanganisi. Cwale ha se ba kuta, bupilo bwa pala ni yena musali yo, mi se ni mu leleka ni ku mu kwelisa ilikuli a kutele kwa hae. Kihona ha se ni nahana kuli ni kutele ku wena, kakuli wena ne li tato ya ka, mi u swanela ku ba musal'a ka ku ya ku ile." Kanolo a kupa Manjima kuli a libale za muuna yo ya mu beelelize, mi ba kale sinca, kakuli ne ku si na musali u sili ya n'a ka tabela hape kwand'a yena Manjima. A talusa Manjima kuli ha n'a ka hana, n'a ka leka Simon, kakuli yena Kanolo n'a bala kuli Manjima ne li musal'a hae ku zwa fo ne ba pumezi mulomo ni ku ambola za lionda kaufela. A itilela ku Manjima kuli a mu swalele, kakuli ne si tato ya hae ha n'a ezize ze ne li ezahalile kaufela, kono ne li tato ya bashemi ba hae. Manjima ha se a utwa cwalo, a kutumana kabakanyana. Kwa mafelelezo a wisa pilu ni ku lumela. A talusa Kanolo kuli a ñolele bashemi ba hae liñolo ilikuli a inyaze ku bona ka kezo ya n'a ezize sapili. Kanolo a taba hahulu mane a lumela ku ñola liñolo, mi liñolo leo ne li ñozwi sina cwana. Tiya Mwalingongo Limited, P.O. Box 32708, Lusaka, 27 Njimwana. Kwa bashemi ba ka ni Manjima. Mu zuha cwañi mazazi a? Haili na, na zuha hainyani bakeñisa kuli nako kaufela ni nahananga fela Manjima, kihona kuli ha ni pilisi hande mwa sifuba sa ka. Bashemi ba ka, ni kupa ku fitisa buinyazo bwa ka fapil'a mina ka kezo ye ne ni ezize ku mwan'a mina Manjima ha ne lu lukisa za manyalo ni yena. Libaka le ne li ni palelisize ku mu nyala kikuli lizazi le ne ni swanela ku mu nanula ki lona le ne ba ni tiselize musali bashemi ba ka ku zwa kwa hae kuli ni mu nyale, kakuli kuti ki Mulozi. Ne ba sa lati kuli ni nyale mushobo u sili. Cwale, se ni lika ku kanana ni bona kono kwa pala. Ha se ba kuta kwa hae, bupilo ni musali yo bwa pala, mane na fita fa ku mu lundula ni ku yo mu kwelisa ilikuli a kutele kwa hae kwa n'a zwa. Cwale, ki kabakaleo ne ni tile fani kuli ni to mi taluseza za teñi kaufela, kono ne mu si ka ni fa nako ya kuli ni bulele ze ne ni tezi. Ki kabakaleo ni itamile kuli ku be cwañi konji ni pile ni Manjima ku ya ku ile, kakuli ni sepa kuli ki yena ya n'a lukiselizwe lapa la ka le. Ni mu nga ka pilu iliñwi ye kenile, haili ku utwana ni yena, lu utwani kale, mi ku siyezi fela mina ku mu lukulula. Mwanana yo Manjima, u ni palelwisa ku eza hande misebezi ya ka. Ha ni nahana ka za pisinisi ya ka, ku taha fela yena mwa pilu ya ka. Cwale ki ha ni kupa kuli mu lu lumeleze ku nyalana. Ha ne li lionda, mwa kona ku kala sinca ku toma mo mu latela kaufela, ni ka mi fa. Mu lumele sinde ku na mukwenyan'a mina, Kanolo Katapi. Kanolo ha s'a felize ku ñola liñolo leo, a li iseza Manjima kuli a yo li fa bashemi ba hae. Manjima a li bala mi a menya, kono a hana ku li isa kwa bashemi ba hae, a kupa yena Kanolo kuli a li ise, ba yo iponela yena ka meeto a bona. Cwale Kanolo a lika ku taluseza Manjima kuli bo ndat'ahe ne ba kile ba mu lemusa kuli a si ke ku hata mwa lapa la bona, mi ki kabakaleo n'a kupa yena Manjima kuli a li ise. Kono Manjima a taluseza Kanolo kuli haiba ki zona za n'a ikalezwi nako ye, n'a taluseza bashemi ba hae kuli ba mu libelele, mi ba to utwa za n'a ba batela. Kanolo a lumela. Manjima ha se a taluselize bashemi ba hae, a kuta ku Kanolo ni ku mu taluseza kuli ne ba mu libelela habusa musihali. Cwale Kanolo a tiisa pilu, mi a li, "Ni ka yo fita kwateñi." Habusa a tapa hande, ha se a feza a pamula liñolo la hae ni ku liba kwa lapa la habo Manjima. Ha se a yo fita, ba mu amuhela hande, mane ba mu fa sipula ni ku mu lumelisa. Ha se ba feza ku lumelisana, Kanolo a shokomona liñolo ni ku li tambeka bashemi ba Manjima. Ha se ba li amuhezi, a laeza ni ku kwenuha. Cwale Kanolo ha se a fundukile, Ndate Manjima a bala liñolo leo, a filikana hahulu ha a hupula mo ne ku bezi fa lizazi le li swanela ku ba la sinawenga. A kutela hape ku li bala mane la halalu, a biza mufumahali wa hae, mi ba li bala sibeli sa bona. Ba ina ni ku ambolisana fa taba yeo. Cwale Ma Manjima a buza ka za muuna ya n'a beelize Manjima, ya n'a swanela ku to puma mulomo hasamulaho wa lisunda ze peli ku zwa foo. Ndate Manjima a taluseza mufumahali wa hae, a li, "Kanolo ki pukucwe munyela siliba ya n'a sa swaneli ku swalelwa." Cwale Ma Manjima a kupa muun'a hae kuli taba ye nde ne li ku buza Manjima kuli yena a taluhanye fa baana ba babeli bao ya n'a tabela. Mahe a mu biza ni ku yo mu buzeza kwa mukunda, mi a talusa kuli n'a bata Kanolo kakuli n'a inyazize hahulu. Cwale Manjima ha se a taluselize bashemi ba hae maikuto a hae, ba lela ku biza Kanolo. Kanolo a lemuswa lizazi la ku ambolisana. Lizazi leo ha se li fita, Kanolo a yo taha kwa lapa la habo Manjima. Bashemi ba Manjima ne ba memile batu ba ku to ba tusa ku ambolisa Kanolo. Ba kala ku mu buza ka lipuzo ze ñata hahulu, inge a sweli ku itamulela ku li alaba ka mwa n'a konela kaufela ka buikokobezo bo butuna. Cwale, ha se ba utwanile, Ndate Manjima a bizeza Ma Manjima kwa mukunda ni ku yo mu buza ze ne ba ka taluseza mutangana ya n'a beelize Manjima ka nako ya n'a ka taha ku to ungula litaba. "Mina mu bata ku mu bulelela cwañi? Esi fa Manjima ki yena muñ'a taba, u iketezi ya tabela yena muñi," Ma Manjima a alaba. "Okay. Lu ka mu taluseza kuli muuna ya n'a kile a mu fa mulwalo o ne u sinyehile ki yena ya n'a tile ku to mu nga ilikuli ba pilisane mwa bupilo bwa bona ku ya ku ile, mi lu ka lika ku inyaza hahulu ku yena mutangana, kakuli n'a bonisize buitamo bo butuna luli. Nji cwañi?" Ndate Manjima a buza. "Ona cwalo fela, ha ku na musili hape ku fita ku no mu pumiseza mwana kuli u shwile, mi kasamulaho ba kopane ni yena, ibe lu ipone bukuba," Ma Manjima a alaba. Zeo kaufela ha se li felile, ni ku ikolwisa kuli luli Kanolo u n'a inyazize hahulu, ba toma lionda, ba kupa Kanolo kuli a zibise batu ba bahulu kwa hae, ilikuli ba tahe kwa mukiti, mi ba to ba lipaki ni ku yo ñolisa linyalo leo kwa nkambe. Kono Kanolo a kupa kuli ne ku ka ba hande kuli ba akufise sinawenga, kakuli ne ku ka nga nako ye telele hahulu kuli a kale ku ñola mañolo, a lumeleze ni ku yo a amuhela, mane ni kuli ba kutise likalabo, ba itukiseze lieto. Kono Ndate Manjima a li, "Ku liyehe ku mane, zeo kaufela ne li na ni ku petahala." Cwale Ma Manjima yena n'a tabela kuli mwan'a bona a tute kapili a ye ku muun'a hae, a si ka cinca kale pilu. Ba kananisana nako ye telele, mane Ma Manjima a bizeza muun'a hae kwa mukunda ni ku yo mu taluseza litaba zeo. "Bo Ndate Manjima, mwa ni swabisa, litohonolo ha li wa u li nope, ha mu zibi kuli basizani mwa bukuwa mo ki ba bañata hahulu. Ha lu ka liyeha, mutangana yani a ka swana a bona musizana yo muñwi ya ka mu tabisa ku fita Manjima. Cwale mu lumele fela muhupulo wa hae, ilikuli a mu nge kapili. Mañolo fokuñwi a latehanga mwa nzila. Mamanjima, Mamanjima, ne ni hupula kuli u na ni pabalelo kwa bana ba hao. Mwana yo, wa lekisiwa kamba cwañi? Wa lu sinanisa mwa lapa mo nji? U ni taluseza kuli lwa kona ku palelwa ku mu uta haiba Kanolo a cinca pilu ya hae? U ni teeleze hande, ni ku lute bupilo. Linyalo le, ki na ni wena, ni Manjima, ni muunaa hae Kanolo, ni bahabo luna feela kwanu ba ba li ziba. Ku bahabo Kanolo, ki ko ku tokwa nihaiba yo mukana ya li ziba. Cwale, puzo ki kuli, wa libalanga kuli ku na ni lifu fa lifasi nji? Wa kona ku ziba kuli ya ka kala ku shwa ki mañi mwahalaa Manjima ni muunaa hae? Manjima, kuli a kale ku shwa inge lu sa pila, fo ku lukile, kakuli lu ka lika ka taata ni muunaa hae ni bahabo luna cwalo, kuli lu mu buluke. Kanolo ha ka toba ni bana, haiba Mulena Mulimu a ba tusa lupepo, lu ka mu batela kai? Bashimani ba nako ye ki likuluku, wa kona ku ku taluseza kuli bahabo ki kwa kuli ni kwa kuli, kanti ki muzwahule kwa manaha kwa wiko. Haiba muunaa hae a kalela ku shwa inge lu sa pila. Haiba muunaa hae a kalela ku shwa inge lu sa pila, ya ka lu tusa ka lituso za ku mu bulukisa ki mañi? Bahabo yena ha lu ba zibi, yena ha beleki, ki mutu wa tupisinisi fela. Bashemi ba hae ko ba li ko, bakuwa kaufela, ki mañi ya ka ba zibisa kuli mwanaa bona u shwile? Mwendi, mona mwa bukuwa mo, ku na ni ba ba zibana ni bashemi ba hae. Cwale, ha ba ka utwa kuli u shwile, ba ka zibisa bashemi kwa hae. Bashemi bao ni bona, konji ba to punya kwanu. Cwale u nahana kuli Manjima ba kona ku mu siyela libyana za ka siya muunaa hae nji? Ni kwa ka ba ni bana ni yena, u nahana kuli ba kona ku mu bala kuli ne li musalaa mwanaa bona nji? Bupaki bu kai? Kauki, ba ka tutula tubyana kaufela ku tokwa nihaiba ka ku siya, mane ku ba buza za musalaa hae, ba ka li, "Luna lu ziba kuli mwanaa luna ne li likwasha. Manyalo a mu bulela a pangehile lili? Batu ba ki masholi. Ki bona ba ba bulaisize mwanaa luna ilikuli ba uzwe libyana za hae." Cwale manzwi ao ki a mande mwa mazebe a hao? Ni ko ka yo leka Simon, u ipulaisa fela kakuli ha ku na liñolo le li paka kuli batu ba ne ba nyalani. Wash out. Ya ka babalela bana ba bona ki mañi, ndataa bona a sa shwile? Kakuli luna fo ne se lu supezi. Waesu, taba ya manyalo ha ki ya ku matamatela, i tokwahala ku iketa hande. Mwa biza ba bahulu kafa ni kafa kaufela. Mwa inisana fafasi ni ku ambolisana hande mane ni ku zibana hande. Mane ka na ni bonanga hahulu bukuba bashemi ba ba lelekanga bana ba bona ba basizana ni ku ba ñalela muuna bakeñisa kuli u mu file mulwalo, kamba kuli ne ba uzwani sibeli sa bona, mane musizana ku yo kuta habusa. Ku na, bashemi ba ba cwalo bao ki likuba hahulu. Ha ba na pabalelo kwa bana ba bona. Kono fokuñwi bona bashemi ba ba cwalo bao ba banga ni litohonolo la kuli bana ba bona ba amuhelwanga hande ki linyazi za bona, ba mano lelekiwa mwa malapa a habo. Haiba nyazi u mu latile hahulu, mane ba kalanga ni ku lukisa za manyalo, musizana inge a pila ni yena nyazi wa hae cwalo. Bashimani ba ba na ni ngana ba kona ku amuhela hande musizana ba mano mu ñalela yena. Ba ka ina ona cwalo mucaha inge a itusisa musizana yo zazi ni zazi. Musizana ku mu buza za ku yo ambolisana za manyalo, mutangana wa hana u li, ne si tato ya hae kuli a fumanehe mwa sibaka sa hae, ni ku mu talusa kuli nako ya hae ya ku nyala ne si ka fita kale. Ba kona ku pepa bana mwa mapoto ona cwalo. Cwale mutu ya cwalo yo ha shwa, esi ki ku batiseza fela musizana manyando. Kakuli ha ba si ka nyalana, mi musizana ha na sa hae mwa lapa le li cwalo. Cwale bashemi kaufela ba swanela ku ituta tuto mwa likezo ze cwalo zeo. Mi u ka fumana kuli bashemi ba ba lata hahulu ku ñalanga bana ba bona kamita ki babotana hahulu, inge luna ona cwana. Ku shwa u sa fumani mufumi inge a leleka mwanaa hae kuli a yo nyanda kwa ya, batili. Cwale luna bashemi lu tokomela hahulu fa taba ya manyalo a bana ba luna. Lu si ke lwa no yo yana bana ba luna, ki batu ba ba pepilwe. Cwale u liñi fa taba yeo? Batili luli, mu ni omisize mati mwahanu. Ha ni na za ku bulela, Mamanjima a alaba muunaa hae. Ha se ba feza ku ambolisana zeo, ka ba kutela ko ne ku li sicaba. Ha se ba fita, fa taluseza Kanolo kuli ne ku si na mukwa kwand'a kuli bashemi ba hae ba to fita, kihona ba ka eza sinawenga. Kanolo ni yena a palelwa ku kanana hahulu kakuli n'a saba ku sinyeza bashemi ba Manjima nako ha n'a boni kuli ne ba izo liyeha hahulu kwa mukunda ko ne ba yo ikambota ni ku fita fa katulo ye ne ba taha ni yona. A lumela feela, mi a lifa kalulo ye ñwi ya masheleñi a lionda za n'a tomezwi ili ya swalelele. A sepisa sicaba se ne si li teñi kuli mañolo ha n'a ka zamaya hande, bashemi ba hae ne ba ka to punya kasamulaho wa likweli ze peli, mi i be yona nako ya sinawenga. 27. Macembele ba no swaba. Ha se ba feza ku ambola ze ne li ambolwa kaufela, Kanolo a kutela kwa ndu ya hae. Ha sa yo fita, a kala ku ñola mañolo a ku inyaza kwa bashemi ba hae ka bupilo bwa n'a tilo ba pilisa ka bona ha ne ba li kwa sibaka sa hae. Mwa mañolo mo, a ekeza ku talusa bupilo bwa musalaa hae Rabeka, ya n'a tisize kuli a ba nyandise ka nzila ya n'a ba nyandisize ka yona. A inyaza hahulu, mane a talusa kuli n'a sa zibi kuli n'a nyezi musizana ya n'a fosahalile hahulu. Isali mona mwa mañolo mo, a puma bashemi ba hae kuli n'a lekile muuso saimoni bakeng'a sa mapokola ba ne ba natakile bashemi ba hae ba si na mulatu. Taba mane ya zekiwa, mi Kanolo a wina taba. Kono tifo ne i swanela ku sainelwa ki bona bashemi ba hae ba ne ba utwile butuku. Cwale, mafelelezo a ñola kuli ne ba tokwahala hape ilikuli ba to feleleza litaba za musalaa hae yo munca. Le liñwi kwa mañolo a n'a ya kwa hae ne li ñozwi ka manzwi a tatama: Tiya mwa Lingongo Limited, Milile Bar and Tavern, Lusaka, 10 Ñulule. Ku bo ndate ba ba lateha hakalo, ki tabo ni buitumelo ha ni fumani sibaka sa ku mi ñolela. Mu zuha cwañi koo kwa hae? Na kwanu na zuha-zuha hande, tate. Ni bata ku inyaza hahulu ka bupilo bo ne ni tilo mi pilisa kwanu. Libaka kikuli musali ye ne ni nyezi ki yena ya n'a fosahalile hahulu. Lizazi lani le ne ni tisize mifilifili yani kaufela ne li bakeñisa buitamaeli bwa hae. Mapokola ne ba mu sweli ni ku mu tama bakeñisa buhule bo ne ni si ka lemuha na. Ha ne ni mi siyanga ku ya kwa lipisinisi za ka, ni yena n'a sweli ku no tobanga ni ku ikela naha mwa butelele, inge a sweli ku nwa macwala, mane mafelelezo ha lu zibi mo ne ku tezi kuli a ipumane mwa tolongo. Ne ni inyazize hahulu ka ku sa tokomela lipuzo ze ne mu ni buza ku ama za musalaa ka, na malyanga wa ku sa shwa muno mwa hayani. Ni mi zibisa hape kuli ne ni lekile muuso saimoni bakeñisa ku mi bulaisa mabote a ku natakiwa ki mapokola ka taba ye mu sa zibi ni mulatu o mu si ka fosa. Taba ne i zekilwe, mane kuta ya atula kuli mu lifelwe masheleñi a likana likomu ze ketalizoho ka ze peli. Cwale, ha se ni ya kuli ni yo nga masheleñi ao, ilikuli ni mi lumeleze ona, ba ni hanela ba li, ne ku tokwahala mina ka sibili, ilikuli mu to saina mwa buka kakuli kuti ki mina ba ne ba utwile butuku. Cwale, mu si ke mwa sinya nako, mu tahe ka bubebe. Ku zwa fo, ni batile musali yo muñwi wa Mukaonde. Litaba kaufela li libelezi mina kuli li konde. Ni palezwi ku ikezeza zona ni li nosi sina mo ne ni ezelize ku Rabeka, kakuli ni lemuhile kuli mushemi ki mutu wa butokwa. Cwale, mu tahe mu to ni tusa ni ku to nga pene ya miupa ye fa mubili wa mina. Na lumelisa sicaba kaufela se si ni ziba ni se sa ni zibi kaufela. Mu ni fitiseze litumeliso za ka ku bo ma. Na mwanaa mina tota, Kanolo Katapi. Kanolo a mano lumeleza mañolo ao, a ekeza mwa lipisinisi za hae, kono bucakolwa ki fona ha ne bu fita fa ngungungu. Lizazi le liñwi Kanolo n'a bile ni tekiso ye nde hahulu. Manzibwani a itatela mwa mupanda mo ne ku tuka malaiti a tumonyimonyi. Mwa mupanda mo ne ku tezi hahulu batu, mi ne ku li taata ku kakanya mutu, kakuli ne ku si na hande liseli bakeñisa ona malaiti a n'a tuka inge a timatima ka ku akufisa. Batu ba nwa mo ne ba konela kaufela, haibile feela pokoto ne i lumeleza mutu. Ne ku tezi hahulu mitangana ni likalibe, baana ni basali, mane hamoho ni macembele ba baana ba ba bizwa kuli Kamutauni. Buñata bwa basizana ne ba bonahala inge makishi bakeñisa mo ne ba ibasakezi busafa kwa meto, milomo, malama, mane ni manala cwalo. Ne ba apezi ka busafa maswe, ba tundelesi to tukuswani, ba mandelesi a belela hahulu, kwa kuli ni mibala ya tunekunda ne i bonahala. Ba bañwi mane ne ba sa tini tunekunda, niko ne ba tinile mandelesi a belela cwalo. Mawe u bone ba ba malukwe ni maputulukwe, ha ki mo yo shwela. Cwale ha n'a ba sweli ku bina cwalo, Kanolo a itenga ku yo muñwi wa basizani ni ku kala libato. Musizana a talusa kuli ku yena ne ku si na butata, haibile bucwala ne bu nela fela. Kanolo ha sa utwa cwalo, a kala ku cabula macwala ka buñata. Ba nwa inge ba sweli ku seba macembele ba ne ba li teñi mwa muyaho moo. "Cwale bona macembele ba, se ba bata mwahalaa banana kiñi? Ha ba swabi ni ku swaba?" Kanolo a buza musizana. "Ki bona ba ba si na lukato, ba leka ze bo bata kaufela, nihaiba masheleñi ba fa luli," musizana a alaba Kanolo. "Cwale u nahana kuli luna micaha lu na ni lukato nji? Bulela ze bo bata kaufela, u ka bona ha ni ka li kubulula ona fa," Kanolo a ekeza ku bulela. "Tomboni, bunde bwa macembele kikuli ha ba na lubilo. Wa kona ku ba lumela hande ni ku ba nwela fela macwala a mahala. Kwa mafelelezo, ha ba ku swala fa lizoho, wa iposhola ni ku mata, ku shwa ba sa ku matisi. Cwale mina micaha, ki ku mu ndongwama ku fitela u mu swala," musizana a talusa. "Cwale macembele ba basali ba batañi mo? Ba libelela kuli luna micaha lu ka ba bata nji? Ba lu kola." Ba lu palelwisa ku ikola. Ha ba zibi kuli nako ya bona ya ku ikola bunca i felile kale. Kamba mwendi ba libezi, ba libezi mwa buhulu. Kwa mafelelezo mane u fwembane ni mucembele bakeñisa musizana. Ka bumai, ha mu ya kwa liseli, mu yo fumana kuli ki bona bo ndatahe musizana yo. Batu ba ba sa lati ku bata macembele ba habo bo, konji ku tundamena litaka za luna. Litaka za bona li iketile kwa mahae, inge ba sweli fela ku isotela nkoboli ni ku ola matumbutumbu ni kambalala. Batu ba ba kuma fa ba hanelele ku no tulatula mwahala banana. Ba ye kwa mahae ba yo ca kwa limbale ni bona. Minyaka ya bona i felile. "Sipale mañi?" Kanolo a talusa. "Mina, a mu tuhele batu ba itabise. Ba na ni masheleñi a bona. Ba mi kupile bucwala nji?" Musizana a kobisa Kanolo. "Awa, ba no swaba. Ba lu taelisa." "Batu ba mi." "Batu mañi? Au," Kanolo a bulela ka muna. Ba nwa cwalo, mane Kanolo ni musizani ba kolwa hahulu. Musizani na kozwi hahulu kuli ne li fela wa ku swalelela. Habusa, ha se bu sile, musizana a ipumana fela mwa likubo ni muuna kwa sibaka sa na sa zibi. Cwale Kanolo a mu buza libizo. Musizana a alaba a li, "Ki na Rabeka. Ha ne mu sa ni buzi kale lale kiñi? Mina ki mina bo mañi?" Kanolo a lutula meeto ni ku lubukela musizana yo, mi a palelwa ku mu alaba. Musizana a tundamena kuli a mu taluseze libizo la hae, nihaike na li mwa mandingo. Kwa mafelelezo Kanolo a mu taluseza a li, "Ki na Kanolo." Cwale musizana ha se a utwile libizo la Kanolo, a yokomoka mwa likubo ni ku yema. A lemuha ka bubebe kuli luli ki mona mwa ndu mwa na pila, a si ka kenywa kale mwa sitokisi. A lubukela Kanolo, mi a lemuha kuli ne li yena muuna hae. A kenelwa ki maswabi a matuna hahulu. Kanolo ni yena a unda nako ye telele ili ku nahana ka mwa na zwezi Rabeka mwa tolongo. A nahana ka taata mi a ipuza mwa pilu a li, "Na lola nji?" Cwale lizazi ha se li pazuzi, Kanolo a buza Rabeka puzo ya na ipuzize mwa pilu. "Rabeka, haiba luli ki wena Rabeka, na, na lola nji?" "Mwendi ki na ya lola," Rabeka a alaba. "U zwile lili mwa tolongo, mi ki mañi ya ku lifezi?" "Mina ha mu zibi kuli nako ye mapokola ba itamela fela batu ni ko ba si na mulatu? Maabani ne ku tile muatuli wa mukuwa ya si na ketulo. Batu ba ne ba li mwa sitokisi ba ne ba ikutwa kuli ne ba tamilwe fela ba si na milatu, ba yo mu bihela. Ne ni li yo muñwi wa bona. A sa nyakisize lipilaelo za luna, a lu lukulula ni ku siya ba ne ba na ni milatu. Mukuwa yani wa sepahala luli bati, kambe si yena kambe palisa ya mina ha ne mu ka i bona konji kasamulaho wa silimo mukatumbi. Bati nihaiba na ne ni mi tonda hahulu. Kiñi ha ne mu si ka to ni lukulula?" Musizana a kwasheka Kanolo inge a menya. Kanolo ha se a utwa cwalo, a menya ni yena. A ekeza ku buza musizana mo ne ku tezi kuli a ipumane mwa sitokisi. "Cwale, ne ku tile cwañi kuli u yo ipumana mwa sitokisi?" "Ne ni ya kwa keleke la Sunda. Cwale fahali se ni katana mupokola. Mupokola yo sa kala ku ni bata. Se ni mu taluseza kuli ni nyezwi, mi ni lata hahulu bo muuna ka. Cwale mupokola a ni tundamena mane kwa mafelelezo, a sa lemuha kuli na ipulaisa fela, ha ku na za na ka fumana ku na. A kala ku ni bemba kuli haiba ni mu hana, na ka ni tama ni ku ni longa mwa tolongo. Se ni mu bulelela kuli, ni kwa ka ni tama, ni na ni na ni mulomo, mi ni ka yo bulela ze ne ezahalile kaufela. Ka bunyemi, sa ni tunya lubaka mane se ni wela ni fafasi. Ha se ni zuha, se ni kala ku mata, ili kuli ni ye kwa polisi ni yo mu biha. Ha se a bona kuli ne ni mata, a kala ku ni matisa inge a ni huweleza a li, 'Lisholi! Lisholi!' Batu ba ne ba inzi kwapili se ba ni swala. Ni likali ku tundana, ki bona ba ni lambela mane mupokola yo sa to fita. A to ni tama mawenge kwa mazoho, ni ku ni nyaula lubaka hape. Cwale mupokola yo sa ni isa kwa polisi, ko ne ba izo ni bulelela kuli taba ya ka ne ka talimiwa habusa kakuli ne ba sa atulangi litaba la Sunda. Cwale habusa libizo la ka la baliwa, mi ba ni taluseza kuli ni ka ina mwa tolongo silimo mutumbi kamba ni life masheleñi. Cwale ha se ni ba buza mulatu o ne ni fosize, ba ni taluseza kuli ne ni li lihule. Cwale ha se ni li ni bulele mo ne ku tezi, muatuli sa hana ku ni fa nako ya ku bulela. A li katulo ya hae ne li yona ya mafelelezo, mi na si ke ku cinca. Se ni ina mane ku fitela ni luma mupokola yo muñwi kuli a yo ni zibiseza bashemi ba ka kuli ne ni inzi mwa tolongo. Kono ni likali ku litela kuli mwendi ku na ni ya na ka taha ku to ni tusa, ne ku si na. Konji ona fa ha se ku yo taha mukuwa, kihona lu lukululiwa luna ba ne ba si na milatu ka litohonolo." "Cwale kiñi ha ne u si ka taha kwa ndu, kono u yo fumaneha mwa macwala?" Kanolo a buza. "Ne ni tile kwa ndu, kono ne ni fumani kuli ne ku kiilwe. Cwale se ni mi latelela kwa misebezi ya mina, kono hape ne ni si ka yo mi fumana. Cwale mutu yo muñwi sa ni bulelela kuli ne mu li teñi, mwendi ku na ni ko ne mu ile fela. Se ni litela. Litele, litele, ha mu bonahali. Konji ona fani ha mu to ni fumana inge ni bina." Rabeka a ekeza ku kwasheka Kanolo. "Cwale, ne u ni zibile ha ne ni ku bulelisa kamba ne u kala buhule?" Kanolo a buza. "Buhule bwa sikamañi? Ne ni ziba kuli ki mina. Mu talusa kuli na kona ku mi timelelwa mu bonahale cwañi ka mane? Mu talusa kuli mina ne mu si ka ni ziba nji?" "Cwale, se ne u ni buzeza libizo la ka kiñi, mi se ne si ku komokisa ha ni ku bulela libizo la ka kiñi? Ne u hupula kuli ne ni li mañi?" "Mina ha mu zibi kuli mutu kaufela ya zwa mwa buloko u kona ku mbwasuka mwa konela kaufela a si ka tonelela hande. Ku zwa foo, ha ni zibi mo ne lu zamaezi maabani. Ni tilo ipumana fela kuli lu lobezi mwa ndu ya luna." Musizana a menya inge a talimezi Kanolo mwa meto. Cwale Kanolo ha sa utwa za n'a bulela Rabeka, a inyongamena inge a mu utwela maenge. Kwa n'a lulelwe, a mu tulela ni ku mu tubeta a nze a lotisa mioko. Linyalo la bona la kala ku tiya hape. Kanolo n'a sa pili hande bakeñisa Manjima ya n'a swanela ku nyala, ya n'a pumile habeli. A ikutwa hahulu bukuba ka za n'a ezize kaufela. A lika ku poseza minahano kwapili ili ku bona ze ne ka ezahala bashemi ba hae ha ne ba ka to punya ni ku fumana kuli n'a sa inzi ni Rabeka. A nahana kuli ba tute fela fa ndu fo ni ku ya kusili ili kuli bashemi ba hae ha ne ba ka to fita ba palelwe ku mu fumana. A kala ku bata-bata ndu kusili, mi a i fumana. Cwale ba fumba kuli ne ba ka tuta kasamulaho wa kweli, kakuli ne ku si na mutu ya n'a swanela ku zwa mwateñi kwa mafelelezo a kweli yeo. Cwale lizazi le liñwi, Kanolo a ya ku Manjima ni ku yo mu bulela kuli a zibise bashemi ba hae kuli mañolo a kwa hae n'a izo fita hande, mi bashemi ba hae ba ñozi kuli ne ba ka taha kasamulaho wa likweli ze ne ha ne ba ka feza ku kutula. Kono zeo kaufela ne li buhata bwa kuli ba shenga-shengise mazazi ha ba nze ba litela bashemi ba hae. Manjima a lemusa bashemi ba hae, mi a nahana kuli cwale Kanolo n'a tisize za manyalo. 28. Busunso bwa mahungu. Bashemi ba Kanolo ha se ba yo amuhela mañolo a n'a ñozi mwanaa bona, ba filikanywa hahulu ki makande a n'a li mwateñi, sihulu-hulu ku hupuliswa manyando a ne ba li ku ona kwa mapokola, kono ba wa lipilu ha ba utwa kuli mwanaa bona n'a inyazize hahulu mane, hamoho cwalo ni ku zekisa muso. Cwale ha se ba utwa za masheleñi a ne a swanela ku sainelwa kwa muso, ba fumba musipili wa bona. Lizazi la musipili ha se li fita, bo Katapi ni mufumahali Patricia ba funduka sibeli sa bona. Ba zamaya mane ba yo punya mwa Lusaka habusa busihu. Ha se ba fitile mwa Lusaka, ba lobala fa sitishini. Habusa ba liba kwa komboni ya Misisi, kona kwa n'a pila mwanaa bona Kanolo. Ka bumai, ba lateha fa ndu ya Kanolo, ba ngunda-ngunda komboni kaufela inge ba sweli ku buza batu ko ne ku pila mwanaa bona, kono batu kaufela ne ba latula kuli ne ba sa mu zibi. Ha ne ba sweli ku buza-buza cwalo, bashemi ba Kanolo ba yo fita ni fa lapa la habo Manjima. Ha se ba fita, ba lula ze ne ba shimbile ni ku buza yena Manjima ka sibili kamba n'a ziba mutangana ya n'a bizwa Kanolo ni kwa n'a pila. Manjima a ba talimisa hahulu mane ni bona ba kala ku ba ni sepo ya kuli musizana yo n'a mu ziba. Cwale Manjima a ba buza ko ne ba zwa ni ze ne ba zamaela. Ba itibahaza ni ku talusa ze ne ba zamaela kaufela. Manjima a sa utwa zeo a tokwa ku ba fa kalabo ya kwa n'a pila mwanaa bona, mi a ba kupa kuli ba litele hainyani. A kena mwa ndu ni ku yo taluseza bo mahe. Ma Manjima a talusa Ndate Manjima kuli ne ku fitile baenyi, sibeli sa bona ba zwela fande ku to amuhela bakwange bashemi ba bona. Manjima yena a ipata. Ha se ba to fita fo ne ba inzi baenyi, ba ba amuhela ni ku itumelisa hande. Ba ba kupa kuli ba kene mwa ndu kuli ba ba lukiseze lico ba si ka ya kale kwa lapa la mwanaa bona. Ha ne ku sweli ku lukisiwa lico cwalo, bakwange bashemi ba ikambota. Ndate Manjima a talusa litaba mo ne li inezi, a talusa ni kuli yena musizana ye ne ba buza ki yena munyaliwa wa mwanaa bona. Kono bashemi ba Manjima ba komoka hahulu kakuli ne ba libelela kasamulaho wa likweli ze talu. Cwale bashemi ba Kanolo ha se ba buziwa, ba talusa kuli, ba li, "Lika za nako ye ki za nyau-nyau, ha u utwa kataba ki ku ka matisa ka si ka ku bolomoka kale." Kataba ka ne ka talusiwa ne li pene ye ne ba swanela ku to nga kwa muso. Cwale bashemi ba Manjima ha se ba utwa cwalo, ba menya ba sa zibi kataba ka ne ka talusiwa. Bo Katapi ni bafumahali ha se ba feza ku kushuka, Ndate Manjima a ba sindeketa kwa lapa la mwanaa bona Kanolo. Ha se ba yo fita, ba komokiswa ki ku fumana kuli libyana za mwa ndu ya Kanolo ne li longolezwi fande. Ba litela hainyani kakuli ne ku siyezi fela banana ba ne ba libelela libyana zeo. Kwa tokwa ku fita nako, bo Kanolo ni Rabeka ba to punya ku zwa kwa ndu ye nca ko ne ba sweli ku tutela. Cwale bashemi ba Kanolo ba komoka hahulu ha se ba bona Rabeka inge a inzi ni Kanolo. Kanolo ni yena a komoka hahulu ha se a boni bashemi ba Manjima inge ba inzi ni bashemi ba hae a si ka libelela. Ba itumelisa ka maswabi hahulu, nihaike Ndate Manjima n'a sa zibi Rabeka, mi n'a mu bona lwa pili. Cwale a nahana kuli mwendi ne li musizana fela ya n'a tusa Kanolo ku mu tutisa libyana za hae. "Ku bonahala kuli makwenyani ba fumani ndu ye tuna, kanti taba ye nde kikuli lu yelele fela kwa ndu ye nca, ilikuli lu yo zibelela ncimo kwateñi," Ndate Manjima a talusa. Ba kala ku nanula tutu ba kona kaufela kwa libyana ze ne li siyezi ni ku liba kwa sibaka se sinca. Kanolo a ba etelela ka maswabi a matuna. Ha se ba yo fita, ba komoka hahulu ha ba lemuha kuli ndu ye nca ne li ye nyinyani hahulu ku fita ya pili. Ba palelwa ku buza libaka le ne li ba tutisa. Cwale Ndate Manjima a laeza ni ku kutela kwa sibaka sa habo ku si na za n'a ziba ka musizana ya n'a inzi ni Kanolo. Ha se ba feza ku tuta, Rabeka a ya kwa musika ku yo bata busunso. Kwamulaho Kanolo ni bashemi ba hae ba kala ku ikambota. Mwanake, mañolo kaufela n'a izo fita hande, makande kaufela ne lu zo yo a utwa, mane lwa be lwa yo tabela hahulu ka ku utwa ka za pilu-tata ya mina, kuli konji ko mu izo zekisa muso ni ku wina mulatu. Kono nto ye ni komokisa kikuli, niha ne mu ñozi cwalo ka za manyalo a manca, hape boma ba ne mu talusa kuli manyalo n'a felile ni bona bakeñisa mabaka a ne mu ñozi, ni sa ba bona fa sibaka fa. Kanti fa, ze ezahala ki lifi? Katapi a buza. Ki niti luli, ne ni ñozi mañolo a cwalo, kono ka bumai, se ni to inyaza hahulu ha se ni a postile. Ni li ku inyaza kakuli, nihaili yona Bibele i bulela kuli, musali wa pili ki yena musalaa mutu, wa bubeli ha ki musali kono ki nyazi. Cwale, ne ni nahanile hahulu fa taba ye, mi se ni fumana kuli ne ku li hande ha ne ni ka fiteleza ni yena Rabeka, Kanolo a alaba. Cwale, makwenyana a mina, ne mu ba zibisize zeo kaufela nji, kakuli ni lemuha kuli bona ha ku na se ba ziba, mi ba tabile hahulu ha lu tile cwana, ilikuli lu to lukisa litaba kaufela ni bona? Katapi a buza. Ha ku na tuso ya ku ba zibisa, kakuli nihaiba bona ne ba swanela ku ziba kuli ha ni sa lata. Mane ba na ni ku bona kuli ba ni lifa masheleñi a ne ni ba lifile. Nihaili yena musali yo ye ne mu bata, ha mu si ka mu taluseza kuli ha mu sa mu lata? Tate, ni bulezi kale kuli ha ku na tuso ya ku taluseza mukala kuli ha ni sa lata. Kanti Rabeka yo, mu mu toeziñi? Na mi timanga lico nji? Tato ki ya ka. Ni ka pila ni yena ku ya ku ile. Ki liñelo la ka, Kanolo a kala ku fela pilu. Ee, ku pepa ko mu bona ko, lu ka li bona. Mwa ikutwela ze bulelwa fa bo Patricia? Katapi a buza mufumahali wa hae. Bati na utwa, mu ambole fela, ha ku na ze ni ka bulela, Patricia a alaba. Ha ne ba sweli ku ikambota cwalo, ni yena Rabeka a to punya ku zwa kwa musika. Na taha ni mahungu mwa sizuma ka muhupulo wa kuli baenyi ne ba tabela hahulu mi ibe liumbu la bona. A kala ku halika hande, mane munko wa kala ku mizakisa mati bashemi ba Kanolo ka muhupulo wa kuli na halika kapenta kamba nama ye omile. Kono Rabeka a tokwa ku ba sulela busunso boo ka nako ya mukushuko kakuli ne ku na ni bo ne bu siyezi, mi na bu bulukezi mulalelo. Nako ya ku kushuka se i fitile. Bashemi ba Kanolo ba filikana hahulu mwa lipilu, kakuli ne ba ziba hande kuli busunso bo ne bu ba nunkela ne si bona bo ne ba filwe. Ne ba filwe bo ne bu bonahala inge ndula-ndula, bona bo ba biza mwa Sinyanja kamba Sibemba kuli ki impwa. Patricia, u nahana kuli tusunso to ne tu lu nunkela hande twani lu ka ca kwateñi? Byona bye bya lu file me yo, wa bi ziba wena? Na ha ni bi ci, Katapi a bilaela mufumahali wa hae. Ka u kenezi mina. Na ni filikanezi fela mwa pilu. Ku bonahala kuli mwendi ba bulukezi manzibwani. Cwale ze za lu file ki lika mañi? Ha lu ceñi fela ngombolo, manzibwani ni ka bi yumba, Patricia a tongoka. Cwale manzibwani lizazi ha se li likezi, Rabeka a lukisa mulalelo, a futumaza mahungu ao, mi a kala ku nunkela hande hape mwa lingo za makwenyana a hae. Macembele ba kala ku menya-menya, a sola busunso bo ne bu nunkela hande, ni ku tomela baenyi kuli ba lalele. Ka nako yeo ne se ku na ni kafifinyana. Macembele ha se ba filwe lico, ba tokwa ni ku sinya nako, mi ba libala ni ku lapela. Ba hahaula buhobe ka taata, mane ba feza musulo tuna, mi kaufela ne li ku tabusa kwa busunso bo ne ba fumbezi. Ha se ba felize ku lalela, Patricia a hola fa mukeke wa busunso. Cwale, se ba isiwa kwa ku pumula, mi ba kala ku ipuza mufuta wa busunso bo ne ba ca. Kono Patricia a talusa kuli ne li kapenta ka ne ka kopani ni manawa. Ba pumula. Habusa bashemi ba Kanolo ba pakela ku zuha ni ku taha kwa ndu ya mwanaa bona ba nze ba shimbile mukotani wa ku yo shimbela masheleñi. Ba to ngongota fa sikwalo, mi kwa to kwalula Rabeka, mi ba zusana hande. Ki kale ba itukisa? Katapi a buza. Bo mañi? Rabeka a alaba ka puzo. Ba ku mina, Katapi a alaba. Oti pili kanti ni ba buze. Rabeka a kena mwa ndu ni ku yo buza munaa hae. Kanolo a filikana hahulu ka ku mu zusa inge a ikola buloko. Ba mi bata makwenyani fande, Rabeka a taluseza Kanolo. Ba batañi busihu bo? Kanolo a hanyaukela Rabeka, a taha kwa munyako inge a apezi lisila. Mu batañi kanti busihu bo? Ha mu si ka lobala hande nji? Bati ne lu to shongola kamba ki kale mu itukisa, Katapi a alaba. Ku itukisa lika mañi? Kanolo a alaba inge a itiinya malanga mwa meto, a nze a atamisize mulomo. Ka za ngambolo ya mwa mañolo a mina ya kuli lu yo nga pene ye ne mu zekiselize muso, nji ki kale mu libala za teñi kaufela? Mwendi lu liyehile hahulu kwa ku taha. Ne ni mi puma, ha ku na masheleñi. Ne mu sa utwi ha ne ni mi bulelela kuli ne ni inyazize hahulu ha ne ni feza ku posta mañolo nji? Ki ko ku tokwa, Kanolo a alaba ka ku sa isa pilu kwateñi. Hau! Hape! Ishici! Macembele ba ikomokela. Ba kutela ko ne ba pumuzi ba nze ba filikani hahulu. Ha se ba yo fita, ba pumula hape. Katapi a li, Ni luna ha lu kolehi. Lwa pili, u to lu eza bumaswe. Hape ni fa, ne lu li bati. Ha se ku tutumuka, macembele ba yo taha kwa ndu ni ku to litela lico. Ba tola cwalo ba nze ba ikambota sibeli sa bona. Musihali mukushuko wa lukisiwa mi ba fiwa. Ka nako yeo ba lemuha ku lapela. Ha se ba feza ku lapela, ba kwaulula mikeke kuli ba kale ku ca. Ha se ba kwaulula wa busunso, ba lemuha kuli ne u cikimani mo wa mahungu. Sibeli sa bona ba italima kwa meto, inge ba nyenya nihaike Patricia n'a canga kwa bwanana, a si ka nyalwa kale. N'a inzi nako ye telele hahulu a sa ci, mi ni ku zwa fa n'a nyalezwi, n'a ikilisize ona kakuli munn'a hae Katapi n'a sa tabeli mwa lapa la hae. Ze, ki zona ze ne lu cile maabani? Katapi a buza mufumahali wa hae. Ha mu utwi kuli ki munko o swana ni wa maabani? Ki zona, Patricia a alaba. Ba ekeza ku nyenya. Katapi a songeta minwana mwa hanu ilikuli a taze ze ne ba lalezi lizazi le ne li felile, kono kwa pala. Ba biza mwanaa bona ni ku mu bilaela hahulu ka taba yeo, kono Kanolo a talusa kuli ne li bona busunso mwa bukuwa. Mwanaka, mwendi mu lu lukiseze fela za musipili lu kutele kwa hae, Katapi a kupa Kanolo. Ku mi lukiseza lika mañi? Haiba mu na masheleñi a ku kwelisa, mu ye mu yo lifisa bo ndate Manjima ba mi fe masheleñi a ne ni ba file a lionda. Na ha ni na masheleñi, Kanolo a alaba inge a sa bonahali ka tabo. Macembele ba ikutwa mitolo, kono ka litohonolo ne ba taha ba itukiselize kakuli ne ba sa lati ku to nyanda inge mo ne ba nyandezi lwa pili. Cwale ha se ba feza ku ikambota ni Kanolo ka za musipili, ba liba kwa lapa la ndate Manjima ka maswabi a matuna hahulu. Ha se ba sutelezi bukaufi ni lapa la Manjima, a ba bona. A matela ku bo mahe ni ku yo ba taluseza kuli ne ku taha batu. Ha se ba yo fita, ba ba amuhela hande. Mutamboke, ba zwa hule, ndate Manjima a ba katanyeza ka litumeliso. Shangwe muñaka, Katapi a alaba. Ba ba kenisa mwa ndu, ma Manjima a mata-mata ni mwanaa hae Manjima ku lukisa lico. Ha se ba feza ku kushuka, ndate Manjima a kala ku ambola ka lisheha. Mulenaka, mina ha mu taha kwa litaba, ki ku ipulaisa lizazi le li cwana? Bati luli ku bonahala kuli mwanaa luna u nyalezwi kwa lusika lo lunde luli, bati. Bati mane ki taba ye swabisa hahulu luli ye lu zamaela, kwa alaba Katapi, inge a ishondile hahulu. Manjima, imi mu lumelise makwenyana a mina. A ku bulelele bo mao ba tise buka yani mo ku ñozwi za manyalo, ba to saina makwambuyu. Ndate Manjima a taluseza Manjima ya n'a itamile mulepo kapili-pili inge a shwa ku menya hakalo. Buka ya yo tiswa, Katapi ni mufumahali ba kala ku italima kwa meto ba nze ba komokile ze ne li ezahala. Shangwe muñaka, fa ki fona fo mu swanela ku nyatela, litaba ne lu li felize kale ni bona makwenyani. Lu bata kuli ha ku ka konahala, kamuso bo munyali ni munyaliwa lu ba ise kwa nkambe ku yo ñolisa linyalo le, ki foo ha ba nyatele shangwe. Ndate Manjima a tambeka Katapi buka ye ne i kwaluluzwi kale mwa likepe le ne li ñozwi litaba kaufela. Bo Katapi ni mufumahali ba talimana kwa meto ba sa zibi za ku eza. Kwa nalulelwe, muuna-muhulu Katapi a itiisa pilu ni ku talusa muinelo, mi a li, Mulenaka, mu lu swalele ka makandenyana a lu zamaya ni ona. Ku bonahala kuli ne mu si ka inisana hande fafasi ni mutangana. Maabani fani ha lu to fita, kao ki yena me yani ye ne mu bona inge a tundanisa libyana, kuti ki yena mufumahali wa hae, mi mane ni konda o ndile kale. Mane kuti ne ku bile ni mukiti wa sinawenga. Cwale ha lu li fa, lu mwa sikapa sa maswabi luli. Mu talusa kuli Kanolo u nyezi musali u sili hape? Ndate Manjima a buza inge a hohile mangonde mwa pata. Ku cwalo muñaka, Katapi a alaba ka maswabi. Ku nyoko cwañi? Ki mina mu tilo mu shonga. Kanti mane Malozi ha ku na ya za batu bati, na malyanga yani u paleliswe mwanaa luna ku nyalwa ku mutangana ya n'a mu bata bakeñi sa yona nja yani. Ha mu zwe fa! Ha nsa lata ku mi bona fani kamuta. Zweñi! Bana ba linja. Ndate Manjima a halifela bashemi ba Kanolo ka bunyemi bo butuna luli ha n'a ba lelekisa cwalo, mi a kala ku ba wa pili ku nanuha ni ku liba kwa musiyo wa habo. Muñaka, mutangana n'a lu laeza pene yeo ye ne i lifilwe kwa lionda kuli mu lu tambeke yona. Ha ni mi fi. Mu lemeza hahulu, zweñi fa! Ni si ka mi loba kakale makupo. Ndate Manjima a hanyauka maswe, inge a libile kwa musiyo ka bunyemi luli. Cwale macembele ba iponela, ba nanuha ni ku kutela kwa sibaka sa mwanaa bona. Ba lobala fela lona lizazi leo, mi habusa ba iponela ku funduka ni ku kutela kwa hae ba si ka taluseza mwanaa bona, imi kaufela ki bunyemi. 29. Nama ye sa feli. Rabeka ha n'a pila cwalo ni Kanolo, mwa lapa la bona n'a nze a uzwanga masheleñi a pisinisi ni ku yo nwisa macwala sina kamita. A pila ona cwalo bupilo bwa ku sa sepahala ku muunaa hae, mane pisinisi ya kala ku wa. Pisinisi ya ekeza ku wa cwalo, mane ya fita fa ku welela, ku tokwa nihaili pene ya ku izusulusa. Zazi le liñwi, mwa lapa la Kanolo ni mufumahali wa hae kwa tokiwa lico. Ne ba na ni tusheleñi twa ku leka fela tubupi twa ku pimisa. Kanolo a talusa ya Rabeka kuli a itiise pilu, kakuli n'a ka tisa masheleñi a busunso ha n'a ka yo kuta kwa n'a ya kaufela. A se a feza ku bulela zeo kaufela, a nga tusheleñi to ne tu siyezi too kuli a yo leka sikwakwati sa kwai ya misanga kuli a lekise, mi ha ne i ka fela, a leke nihaili bikwakwati bye bibeli, mane ona cwalo ku fitela a kwanisa pene ye ne i tokwahala. A icumba ni ku liba za musika wa Kamwala. Kanolo ha n'a sweli ku zamaya cwalo a katana nja ye ne i shwile mwa mukwakwa. A kuta lubilo kwa lapa ni ku yo pamula saka ni tipa. A sa yo fita kwa lapa, a talusa ya Rabeka kuli n'a fumani peleko ya swalelele kwa libulaelo za likomu. A ekeza ku talusa kuli ne ba mu file kuli a bulaye likomu ze peli kakuli mubulai n'a si ka taha kwa mubeleko zazi leo. A talusa kuli ha n'a ka feza ku li bulaya ni ku li buha hande, n'a ka shwa tifo ya nama ye ñata. Cwale Kanolo a sa kolwisa Rabeka, a nanuha ni ku ya kwa n'a fumani nja yeo ye shwile. A sa yo fita, a icanganisa-canganisa kuli batu ba ne ba sweli ku fita ba fele. A se ku tokwa mutu ya n'a bonahala, a longa nja yeo mwa saka ka bubebe-bebe, mi a i kuleka ni ku liba mwa naheñi. A sa yo fita mwa naheñi, a i buha hande ni ku i pumaka ka bukwala ka litikanyo za bitunula bya n'a lekisanga, toho ni mahutu a yona a li yumba. A se a feza zeo kaufela, a isa nama yeo kwa lilekisezo la hae, a lekisa sina kamita. Kwa mulaho Rabeka a shwa ku libelela busunso lizazi kaufela mane a fita fa ku itoboha. Cwale zazi se li sikuluhile, a nahana kuli mwendi muunaa hae n'a yelezi fela kwa pisinisi ya hae kasamulaho wa ku lifiwa nama ya likomu za n'a filwe kuli a bulaye. A pamula sizuma ni ku liba kona kwa lilekisezo la Kanolo. A se a yo fita, a fumana kuli Kanolo n'a patehile hahulu ni banjombololi ba hae. A palelwa ku ipiha kakuli n'a nahana kuli mwendi n'a ka be a mu hakanyisize kwa masheleñi. A kena fela mwa saka ya nama ni ku ñwata mwateñi, mi a i longa mwa sizuma sa hae. A sa feza, a kwenuhela kwa lapa la a si ka ambolisana ni muunaa hae. Kanolo ni yena n'a si ka lemuha kuli mufumahali wa hae n'a li teñi ka nako ya n'a tile. Cwale Rabeka a se a yo fita kwa lapa, a yo halika nama yeo ka bukwala luli. A se a felize ku halika nama, a soka buhobe ni ku ca ka mafunjo mane ki a ituma kwa munwana, imi kaufela ne li munati wa nama ye ne halikilwe hande. Kwa mulaho, Kanolo a siyela mutangana yo muñwi kuli a mu mamelele kwa mileko ya hae, ilikuli yena a matiseze busunso kwa lapa. A sa mu siya cwalo, a matela kwa musika wa silaha o ne u li bukaufi ni ku yo leka namanyana ya lizazi li liñwi fela, ilikuli mufumahali wa hae nange a ikete ha ne a ka ya kwa musika ku yo lisa misuha ya manyando a ne se a ba keni ku ona a si ka fumana kale nja yeo. A se a yo fita kwa lapa, a siya nama yeo mi a palelwa ni ku ina, a kutela kwa pisinisi ya hae ka bubebe. Rabeka ni yena a palelwa ku komoka kakuli n'a zibile kuli muunaa hae n'a si ka mu bona ha n'a nga nama mwa saka, mi kabakaleo n'a hupula kuli mwendi ne ku si na busunso mwa ndu, ki ona ha n'a tisize nama yeo. A nga nama ya n'a tisize Kanolo ni ku i beka mitambo, cwale a i aneha, kakuli ye ne i halikilwe ne li ye ñata mi ne i ka kwana busunso bwa lizazi leo. Cwale Kanolo a sa feza ku lekisa nama ya hae, a kutela kwa lapa ni pene tuna ya hae. A se a yo fita, a fiwa lico, a fiwa matuna-tuna-tuna a nama. A kala ku ca ka masisi kakuli kihona ha ne a sa zo zwa fa ku kanjimwa nama ya nja kwa pisinisi ya hae, mi n'a bona kuli ni yona yeo ya n'a ca ne i hanela ku swana ni ya nja. Kono a zusa pilu kwateni kakuli n'a ziba hande kuli ne li yena ka sibili ya n'a izo i leka kwa musika. A ca nama mane a feza, a puka ni mulo wa yona. Habusa Kanolo a lofa kwa pisinisi ya hae kuli a yahe kalimbalimba kwa mulaho wa ndu ya hae. A kala ku yaha kalimbalimba kao mane nako ya mukushuko ya fita. Mukushuko ha se u lukile, sibeli sa bona ba ca ni ku feleleza nama ye ne i siyezi mwa piza. Ha se ba feza ku ca, Kanolo a ekeza ku yaha mane a ungula manzibwana. Rabeka a lukisa mulalelo. Ha se ba feza ku tapa kwa mazoho, Kanolo a kwaulula mwa mukeke wa busunso, mi a lemuha kuli ne li nama ya maonyena. "Au! Kanti yona nama ye, ki yona ha ni feli nji?" Kanolo a buza. "Ha ni feli cwañi? Mu bata kuli i fele nji?" Rabeka a buza nge a menya. "Nama ye ne ni tisize ne li ye nyani hahulu. Ha i koni ku nga mazazi a mabeli inge i sa ciwa ka buñata cwana," Kanolo a talusa. "Ye ne mu tisize mina ki yona ye ne ni bekile ye lu ca fa," Rabeka a alaba. "Nji yani ye ne lu cile maabani manzibwani ni kacenu musihali ne u i lekile ka masheleñi afi?" Kanolo a buza. "Ku i leka cwañi? Mu talusa kuli ne mu si ka ni bona ha ne ni to nga nama mwa saka kwa pisinisi ya mina? Kipeto na kona ku itolisa ni tala bakeñi sa ku libelela mutu ya sa bonwi inge ni ziba kwa inzi. Ku shwa cwalo, ne ni tilo iñwata mona mwa saka mwani, inge mu sweli ku ikomanisa ni batu ba ne ba leka." "U ni talusa kuli ne u tile ku to nga fa nama ye ne ni lekisa?" kwa buza Kanolo, inge a lutuzi meto. "Eni, ni sabeñi?" Rabeka a alaba inge a sweli ku menya-menya. "Ha! Mawi! Mawi!" Kanolo a swala kwa mulomo inge a komokile hahulu, ha nahana kuli na cile nama ya nja mane ni ku puka mulo wa yona. A palelwa ku ca mulalelo, mi kaufela ne li mwa minahano. Rabeka yena, ki ona a icela ka tabo, a sa zibi za na nahana munna hae ka lipuzo za na mu buza ka busihu bo. Rabeka a kala ku nyapa mwa mba ni ku sulula hahulu, mi kaufela ne li yona nama ya na cile ka buñata. A tonga busihu kaufela mane ni kalimbalimba ka na yahile Kanolo, ki yena ya na ka kwauluzi. Ki mwa ya kwa kalimbalimba, ki mwa kuta, ona cwalo mane lizazi ku pazula. Ha bu sa, Kanolo a isa Rabeka kwa sipatela. Ha ba yo fita, Rabeka a swaliwa mwa sipatela, ba mu tatuba. Mwa ku tatubiwa kwa hae Rabeka, a fumaneha kuli na kula cwalo ni bona butuku bo bu yambile lifasi le, bona bwa AIDS. A ina mwa sipatela mo mane ku fitela a lukululwa. Cwale lizazi la ku lukuluha se li fita, mualafi wa mwa sipatela seo, yena Namakau ya na li ndambo ku Kanolo, a taluseza Kanolo ka za butuku bwa AIDS bo. A mu taluseza kuli butuku bo ne bu si na kalafo, mi ya na bu kula kaufela na libelela fela lizazi la ku shwa. Cwale Kanolo a buzisa hahulu za butuku bo, mi mualafi a mu taluseza ka ku bu taluhanya hande. Ha se ba feza ku ikambota zeo, Kanolo ni Rabeka ba nanuha ni ku liba kwa lapa la habo. Kanolo ni mufumahali wa hae ba zamaya inge ba sweli ku omana nzila kaufela bakeñi sa bona butuku bo. Yo ni yo a yaela wa habo kuli ki yena ya mu file butuku bo. Mwa ku omana cwalo, Kanolo a fela hahulu pilu, kakuli na ziba hande kuli ne ku si na musali u sili ya na bonanga kwande a manyalo a bona. Mwa ku fela pilu cwalo, a nyula Rabeka lubaka lo lutuna mane maswe, mane Rabeka a lila hahulu. Ha sa kuzize, Kanolo a mu buza, a li, "Cwale, u ka eza cwañi ka bona butuku bwa hao bo?" "Ne ni ziba ni kale kuli ne ni bu kula," Rabeka a alaba ka mahañi. "Cwale kiñi ha ne u si ka ni bulelela kale, kambe ne ni si ka sinya nako ya ka ya ku ku nyala?" Kanolo a ekeza ku buza. "Ne ni sa lati ku shwa ni li nosi, mi ni ka lika ka taata ku bu yamba ona cwalo. Ha ki na ya na bulezi kuli mukala u ni bate?" Cwale Kanolo ha sa utwa lipulelo za Rabeka, a komoka hahulu, mi a mu lelekisa fa sibaka sa hae, a li, "U zwe mwa lapa la ka kacenu le. U ni bulaile habeli, u ni cisize nja, hape u ni file butuku bo bu si na kalafo. Ha ni sa ku tokwa nihaili hainyani. Mane u zamaye ko u ka ya kaufela, inge u sweli ku bulaya ona cwalo batu. Satani!" "U hupula kuli ne ni pila mwa mushitu u si ka ni nyala kale nji? Ni mutu ya na ku bulelezi kuli basali ba batelwanga kwa manwelo a bucwala ki mañi? Wa kona ku ziba se si mu pondozi kuli mane a be cakolwa? Ni sepa kuli u lukehile. U libelele fela lifu ni wena, kakuli ha u na a matelele. Nja! Nja! Ne ni ku cisize nja kakai?" Rabeka a nyefula Kanolo ka lishwau le lituna hahulu, mi kaufela ne li bunyemi bo ne bu zwelela fa lubaka lwa na mu natile Kanolo ha ne ba zwa kwa sipatela. Ha sa feza, a funduka ku zwa mwa ndu mo ni ku ya kwa balikani ba hae. Cwale Kanolo a inyaza hahulu, a li kambe na nyezi Manjima, zeo kaufela ne li si ke za ba teñi. A kutumana a li nosi inge a inyaza hahulu. Mioko ya kala ku lota mwa meto a hae. A kuza nako ye telele mane mafelelezo a li, "Ki ze bonwa." Cwale a kala ku ipuza lipuzo. "Fa, kikuli ni ka feza lilimo, likweli, kamba lisunda ni si ka shwa kale? Ha u bona wahesu yena, ki kale a itangeta. Cwale kanti, ba ba fumelanga mwa bukuwa mo, ba fumanga ka mukwa ufi? Cwale na kuli ni shwele mona mwa bukuwa mo, esi lilama za ka li ka ba zona liitutelo za ba ba ituta bualafi. Kakuli luli ha ku na mutu ya ka ni isa kwa mayumbeloni ni ku yo ni pumbeka. Ni ka swana fela ni nja ye hatilwe ki mota, mi batu kaufela ba i fitelela ku si na ni ya i utwela mañeke ni ku i nanula fateñi, konji ya yo lekisa nama ya yona. Cwale ni na batu ba ka ni utwela mañeke ha se ni shwile, ba ka ni nopa mwa ndu ya litupu, ni ku ni kankaula ilikuli ba itutele ku na. Ha ni na wahesu ya ka zibisa bashemi kwa hae kuli ni shwile. Ni yona AIDS ya na talusa Namakau, ne i tile ka mukwa ufi? Ki kabakalañi ha ne i siyo kwa lilimo za kwamulaho? Ki kabakalañi ha i lumeleza mutu ku pila nako ye telele a sa shwi, kono inge a li mukuli ya si na sepo ya bupilo? Cwale kanti mutu u kona ku ziba cwañi kuli a fumane musizana ya si na bona butuku bo ilikuli a nyale? Ki kabakalañi mutu ya kula butuku bo ha sa utwi butuku ilikuli a lemuhe kuli ki bona butuku bwa AIDS bwa kula? Ki batu ba bakai ba ba kula butuku bwa AIDS mwa Zambia? Butuku bo bu ka fela lili ilikuli batu ba pile hande sina sapili? Cwale fa, kuli ni nyale musizana yani ya na ni AIDS hape, esi ki ona kuli u ka ni yambukiseza AIDS ya bubeli, kuli ha i kopana ni AIDS ya pili, ye se ni na ni yona, i ka ata, ni ku shwa ona foo kapili. Cwale ni ine ona cwana ni sa nyali bakeñisa ku saba ku yambukiseza batu. A, bati, Rabeka na ize na sa lati ku shwa a li nosi. Cwale na, ki na ya tabela ku shwa ni li nosi, ku shwa cwalo. Ki ye ni ka hasanya, haibile na fumana bisizana bya bilyangu, kaufela ki bye bi ka i yambula, ha bi sa buzi ona makondomu a itusiswa fa ku lobala. Cwale kanti lifolofolo zona, kiñi ha li sa kuli bona butuku bwa AIDS bo, imi ki zona ze si na mulikani wa ku ya ku ile, kono li helana-helana fela? Kanolo ha n'a sweli ku ipuza ka lipuzo zeo, a palelwa ku isa kwahule ki ha s'a wela mwa buloko. Ha se a zuhile, a ina fela fa lapa, a nze a nahana mo n'a ka pilela. A nahana ni ku liba ku Namakau kuli a yo utwisa hande ka za butuku bwa AIDS bo. 30. Butuku bwa HIV AIDS. Cwale lizazi le liñwi, Kanolo a liba ku Dokota Namakau kuli a yo ikutwela hande ka za butuku bwa AIDS bwa n'a fumanwi ni bona Rabeka. Ha se a yo fita, se a yo fumana Dokota Namakau inge a patehile hahulu ku alafa bakuli. A lika ku talusa za n'a zamaela, kono Namakau a mu kupa kuli a tahe lizazi la n'a mu tomezi, ili fo n'a si ke a pateha hahulu. Cwale lizazi la n'a tomile Dokota Namakau ha se li fitile, Kanolo a liba kwa sipatela. Ha se a yo fita, a yo amuhelwa hande. Dokota Namakau a li, A mu ni swalele bo Kanolo. Lizazi lani ne ni patehile hahulu kuli mane ne ni si na ni nako ya ku ambola ni mina ni mizwale. A mu ikete, mama. Konji muloi ki yena ya sa koni ku itusisa boko ku sa lemuha kuli fa mutu u patehile. Haili batu ba ba swana sina na, ni ngana ya ka ili kalo-kalo ye, mutu n'a ni tama ni be ni ñole ni mina minange, Kanolo a talusa. Eeni sha, a mu ambole ze mu zamaela cwale lu utwe. Esi u sa hupula hande kuli me wa ka yani n'a fumanehile ni butuku bwa AIDS, kanti yona AIDS ye ki sikamañi? Ehe, mu zamaile hande. AIDS ki litaku ze yemela manzwi a Sikuwa a tatama, acquired immunodeficiency syndrome. Cwale, ka bukuswani, ki butuku bo bu yambuliwa ki mutu, mi bu bulaya silelezo ya matuku a mañwi mwa mubili wa mutu. Ki butuku bo bu maswe hahulu. Cwale bona butuku bo bu tahanga ka mukwa ufi? Kanolo a buza. Ki puzo ye nde hahulu bo Kanolo. Butuku bo bu... Ni mi bulezi kale kuli na ni mutu wa ngana hahulu ya sa buzangi lipuzo za bwanganu, sina ha mu ziba kuli ni mutu... Kanolo n'a si ka feleleza pulelo ya hae, mi Namakau a mu ca fa lulimi. A mu tuhele ni mi taluseze za butuku bo mu bata ku ziba za bona, kakuli hona fa nako ya mipateho i tuha i fita. A mu ambole minange, Kanolo a ikokobeza. Namakau a li, Butuku bo bu tahanga ka ku yambula tukokwani to tu bizwa HIV. Mane ne ni bata ku ziba ni fapahano ya yona HIV yeo ni AIDS. Ha ni zibi mo ne ni libalezi libizo la HIV. A mu teeleze, muuna-muhulu, ni taluse. Tukokwani twa HIV to tu zamaya mwa mali, tu fumaneha ku mutu ya tu yambuzi kale, mi tu pila cwalo mwa mubili wa hae. Mutu ya cwalo yo ki yena ya bizwa kuli ki HIV positive. HIV positive i talusa kuli tukokwani to twa pila mwa mubili wa mutu ya cwalo. Cwale haiba tukokwani to tu shwile mwa mubili, mutu ya cwalo u bizwa cwañi? Kanolo a ekeza ku buza. Bo Kanolo, tukokwani to ha tu shwi. Ha tu keni mwa mubili, tu kenelezi ku fitela u kula bona butuku bwa AIDS, mane ni ku shwa, Dokota Namakau a alaba. Hei! Tu pazelizwe nji? Kanolo a buza ka lisheha. Cwale mutu a pimiwa kwa sipatela ni ku fumaniwa kuli ha na tukokwani to tu cwalo, to tu tisa butuku bwa AIDS, yo ya cwalo u ka bizwa kuli u HIV negative, ili nto ye talusa kuli ha si ka yambula kale tukokwani to. Mutu ya cwalo yo u swanela ku isileleza ka taata mwa konela kaufela kuli a si ke a yambula tukokwani to ni kamuta. Cwale tona tunamalyanga to tu yambuliwa ka mukwa ufi? Sina se ni mi bulelezi kuli tukokwani to tu pila mwa mali, tu yambuliwa ka mali a zwa ku mutu ya yambukezwi kale ni ku kena ku mutu ya si na tona. Tu kena ka mukwa ufi? Tu kenela kai u sa tu boni? Kakuli luli, ha ni koni ku tuhelela tubatana to inge tu kena mwa mubili wa ka, na li ku tu lubukela. Ki to ni ka pyataka sina linda. Tu yambukela ka mikwa ye miñata hahulu. Ni ka mi balela mikwa ye zibahala ili ye kona ku silelezwa kuli tukokwani to tu si ke twa yambuliwa. Muuna ha lobala ni musali, haiba a li muñwi kwa batu bao u na ni tukokwani to, tu ka yambukela ya si na tona. Ku ikabela lika ze seha sina tubemba, litipa, kamba lika ze taba sina lindonga za mwa sipatela, tupeleta ni ze ñwi cwalo. Kabemba ha ka paza mutu ya na ni tukokwani twa HIV, mi hape kabemba ka ka cwalo ka itusiswa ku paza mutu ya si na tukokwani to mwa nako ye nyinyani, tu ka yambukela mutu yo ya si na tona. Ndonga ye itusisizwe ku taba mutu ya na ni tukokwani twa HIV. Ndonga ye cwalo ha i itusisiwa ku taba mutu, i si ka tapisiwa ka mukwa wa makete, i kona ku yambukiseza mutu yo ya tabilwe lwa bubeli. Muima ya yambukezwi. Muima ya cwalo ni yena u kona ku yambukiseza tukokwani to ku mbututu ya hae inge i sa li mwa mba kamba fa ku puluha mane hamoho cwalo ni fa ku anyisa. Ku beiwa mali a mutu u sili mwa mubili wa yo muñwi. Kamita batu ba felelwanga hahulu ki mali ka mikwa ye shutana-shutana. I ka ba mwa likozi za fa mikwakwa, ku lota mookola kamba mane ku unga fela mali mwa mubili wa mutu. Batu ba ba cwalo ha ba isiwa kwa sipatela mi ba fumanwa kuli ha ba na kamba ba tokwa kekezo ya mali, ba fiwanga mali a bulukilwe mwa lipanga za mali mwa sipatela seo. Cwale haiba mali a fiwa mukuli yo a na ni tukokwani, mukuli u ka yambula tukokwani too a sa zibi kuli u yambuzi butuku. Kanolo n'a sweli ku teeleza hande Dokota Namakau ha n'a nze a mu taluseza mikwa ya ku yambukelwa ka yona butuku bo. Cwale a kutumana mi ni ku nahana ka mo musali ni muuna ba kona ku yambukisezana butuku bo ha ba lobala hamoho. A nahana hahulu mane mafelelezo a tumuka a li, "Minange, ngambolo ya hao ha ni utwisi hande. Ku swana sina puo ye li, 'Mbututu ni mbututu kaufela i kalanga ku anyisiwa mabisi a mayona i si ka kala kale ku ca lico li siñwi.' Cwale wena, ne u kile wa bona nasikuku inge ya anyisa tuciyo-ciyo twa yona?" "Bo Kanolo, ku anyisa ko ba bulelanga batu ku ama fela lika ze sa zwali mai. Ze zwala mai ha li anyisi, kakuli ha li puluhi, kono li bubama mai, mane ku fitela mai a ndondoliwa. Twana ha se tu ndondozwi, tu filwe mpo ya ngana ki Mulimu, ya ku ipatela lico fa lifasi," kwa alaba Dokota Namakau. "Longolo bo. Ne u kile wa lu bona inge lwa anyisa kanamani ka lona? Nihaiba sikanyi sa longolo si bonahala cwañi? Kakuli luli na li ku ba mutu, ni sa boni kangoyo, kacongono, kabebi, kambututu inge ka lokoza. Mwendi konji ha u ka ni bulelela kuli ni lona lwa bubamanga mai." Kanolo a buza inge a menya. "Bo Kanolo, mu si ke mwa ni seisa. Kanti mu talusañi ka ku anya ko mu bulela? Kakuli luli lu zwile mwa sikuka sa ngambolo ye lu inezi fa, mi se lu kena ku siñwi." "Awa, ni bapanya fela pulelo ya hao ya kuli tumunanu twa hao to tunge HIV tu tapa mwa mali, mi tu yambukela ka mali. Cwale kanti he, muuna ni musali ha ba loba, tu ngeta nzila ifi, ko ni sa tu boni? Ko ni sa boni mali inge a ngongela ku yo muñwi." "Ehe. Ki yona nto ye ne ni bata ku taluhanya. Muuna ni musali ha ba kopana, kona ku pukutana kwani ku fitisanga tukolofalo to tu sa lemuhiwi. Litalo la buuna ni busali li bunolo hahulu. Batu ha ba nze ba ipukuta ni lona la kwakuleha. Nihaike ku muuna fokuñwi sitombo sa kona ku bonahala, tona tutombo too ki tona to tu lotela mali mwa tutombo twa yo u lobezi ni yena. Cwale haiba a li muuna ni tona tukokwani too, u zibe muhao bo wa tu yambula. Mwa ni utwa hande nji?" "Na ku utwa luli, mane na sepa na kona ku tolokela batu nako ye, haiba u ni bulelela za niti. Cwale nto ye ni bata ku ziba kikuli, tona tunamalyanga to, tu kulisanga cwañi batu mane ni ku shwa?" Kwa buza Kanolo. "Tukokwani to ha se tu yambukezi mwa mubili wa mutu, tu kala ku lwanisa silelezo ya matuku a mañwi mwa mubili ka bunya. Ha tu nze tu sweli ku lwanisa cwalo, silelezo ya matuku i kala ku komeha. Mwa ku komeha cwalo, hasamulaho mubili u kala ku ba buzwa. Mubili ha u sweli ku ekeza ku ba buzwa, mafelelezo maata a ku lwanisa matuku ni makulano a fela. Yeo ki yona nako ya kala mutu ku ikutwa ni ku bonahala ku kula. Cwale ku kula ko ku tisiwa ki bona butuku bo bu bizwa AIDS." "Na njanja mwa masapo ha u ni bona fa. Kanti he, ona fa ni zamaya inge ni shwile, kakuli musala ka se li mukuli luli." "Batili, mu si ke mwa ikalelwa butuku bo mu si ka ziba kale. AIDS ki mwanahabo matuku kaufela. Se mu swanela ku eza ki ku ipimisa kuli mu zibe buino bwa mina. Ha ku talusi kuli mutu kaufela ya lobala ni mutu ya na ni butuku boo, kipeto wa bu yambula, baati." "Cwale fa, u ni taluseza kuli mutu ya kula butuku bwa AIDS ha koni ku bulaiwa ki matuku a sili kwand'a yona AIDS." "Bo Kano, AIDS ki butuku bo buñwi bwa matuku a bulaya. Nto ye tuna ye mu swanela ku ziba kikuli, ku bunolo hahulu ku mutu ya kula AIDS kuli a shwe kwa matuku a sili, kakuli maata a n'a li mwa mubili a ku sileleza matuku ao ha a sa li yo. Mutu ya kula AIDS u kona ku shwa kapili kwa matuku a swana sina TB, katabi, musululo, ku taza, fibele, litombo za fa litalo, ni bulumaluma." "Minange, wa ziba nto ye ni felisa hahulu pilu? Rebecca ha mano fumaniwa kuli ki mukuli, sa ni taluseza kuli n'a ziba hande kuli n'a yambuzi butuku bwa AIDS. A ekeza ku bulela kuli n'a sa lati ku shwa a nosi, ki kabakaleo n'a ni lumezi kuli ni na ni shwe. Taba ye i ni utwisa hahulu butuku kwa pilu. Ki kabakaleo ni na ni bata ku kunula ba ka haiba ki niti ni yambuzi. Kakuli luli, nihaiba wena, ne u si ke wa tabela ku yonga mubili u li nosi. Bo Kanolo, mu ziba cwañi kuli mu yambukezi? Mina mu ye fela kwa tutengo to tu eleza batu ka za buino bwa bona. Tutengo to ba tu biza ka Sikuwa kuli counseling center. Ha mu ka yo fita, mu ba taluseze butata bwa mina ka za makulano a bafumahali ba mina. Bona ba katengo kao ba ka lika ka taata ku mi ambolisa ka kozo ni ku mi taluseza bumaswe bwa ku ina mu sa zibi kamba mu yambuzi butuku boo. Ha se mu ka feza ku ambola zeo kaufela, ba ka mi buza haiba mwa tabela ku pimiwa. Mu sa itakaleza fela kipeto, ni bona ba ka lukisa kaufela za sipimo ku si na tifo. Kalabo ya sipimo ha i taha, i ka ba kunutu ya mina, ku si na nihaili yo mukana ya ka ziba, konji haiba mina mu ka tabela ku bulela batu. Awa, mwa ni puma foo minangi. Bao bo bulela kuli ba ka ni lukiseza lika kaufela, ha ki batu nji? Se si ka ba paleliswa ku ziba ni ku bulela batu ki sikamañi? Hao, nihaiba mu utwa kuli likunutu. Muuna-muhulu, nto ye ka ezahala haiba mu itakaleza ku pimiwa ki ye, mu sa fita fela ku bona makansela bao, ba ka mi amuhela hande ni ku mi isa kwa mukunda, koo mu ka yo ikambota. Mi ba ka mi kupa kuli mu si ke mwa ba taluseza libizo la mina. Bona ba ka mi fa sisupo se mu ka itusisa. Ha ba ka mi nga mali, ni ku a isa ku ba ba pima, kabotela ka ka shimba mali ao, ka ka fiwa libizo la sisupo seo se mu ba file, ili ku sileleza mutu ya ka pima kuli a si ke a ziba muñi wa mali a pima ka nako yeo. Cwale ha se mu fumani kuli mu na ni tukokwani twa HIV, kamba ha mu na, ki kansela ya ka yo nga likalabo za mina, ni ku to mi bulelela zona. Yena kansela yo, ha ki mutu nji? Sina ha ni bulezi kale, kansela ni yena ha na ku ziba libizo la mina, kakuli ni yena u ka itusisa fela sona sisupo seo se ba mi file kwa makalelo. Niha mu ka siya, ha na ku mi biza, mi ku ka fela hona foo. Cwale, dokota, taba ki ye, ha ni ka fumaniwa ni butuku bo, ku ka talusa kuli kipeto ku felile ha ni sa nyala kamba ku bona musali mwa bupilo bwa ka ku ya ku ile? Ku bona musali mwa kona, kono mu na ni ku bona kuli mwa apala tupila to tu biziwa makondomu linako kaufela ze mu kopana ni musali. Lifasi li fa mutiyo wa ku lwanisa ku hasanya butuku boo. Cwale ha mu sa itusisi makondomu, se mu ka ipumana inge mu yamba lifasi kaufela. Nto ye ñwi kikuli, ha mu sa itusisi makondomu, mwa kona ku yambula matuku a mañwi a sihule, mi matuku ao ni ona a bulaya. Ni buzize lipuzo ze peli, mwa alabile fela i liñwi. Ye ñwi ki ya kuli, ha ni sa nyala ku ya ku ile nji? Ku nyala mwa kona ku nyala, kono mu si ka nyala kale, hape mu kutele kwa makansela, kuli mu yo ba taluseza takazo ya mina ya ku nyala ha se mu fumanwi ni tona tukokwani twa HIV. Makansela ba ka mi taluseza bunde ni bumaswe bwa ku nyala. Ba ka mi taluseza cwalo ni mo mu swanela ku pilela ni musali mwa sibaka. Minangi, ku ipimisa ni kona ku taata hahulu. Ni bona kuli ku ina fela u sa zibi kamba u yambuzi, kamba cwañi, ku hande. Kakuli mutu a ku bulelele kuli u yambuzi, ki nto ye swana ni ku ku bulelela kuli munomo ha ka katolitoli ka tima. Bo Kanolo, ku butokwa hahulu ku ina inge mu ziba mo mu inezi ka buino bwa butuku bwa AIDS. Kakuli ha mu ka ziba, mu ka lika ka taata ku isileleza kuli mu si ke mwa yambula butuku boo, mi hape ha se mu zibile buino bwa mina, mwa kona ku eza minahano ye mituna ya kwapili ku ya ka likalabo za mo mu pimezwi. Mina bo minange, ne mu ipimisize? Kamba mwendi butuku bo ki bwa luna ni njebwe fela? Oh, ne lu ipimisize ha lu nyalana ni bo munaka, mi ne lu fumanwi kuli ne lu si na tukokwani to. Mukulwange, butuku bo ha bu na njebwe, mufumi, mukuwa, yo munsu, mwanana kamba yo muhulu. Haiba mutu a pila ka busafa, ki mayonga-yonga. Busafa cwañi? Kanolo a buza. Ku sa ambuka linyawe kwa banana ba ba sa hula ku fitela ba nyalana, kamba ku sa itusisa makondomu. Ni wena kaufela ne wa ambukanga ze u bulela zeo nji? Kanolo a buza inge a menya ka boyi. Mu libezi kuli lizazi le liñwi, inge ni sa li mwanana, ni sa kena sikolo, ne ni kile na kopana ni mina mwa mbasi ha mu ni eleza kuli ni tuhele sikolo kuli ni nyaliwe? Ne ni mi taluseze kuli manyalo ha feli, mi ne ni ka tundamena sikolo ku fitela ni si feza. Ku zwa fo ni pepezwi, ne ni sa zibi muuna ku fitela ni nyaliwa. Mane na hupula ha mu ni bulela kuli ha ni ka shwa ni si ka feza kale sikolo, bashemi ba ka ba ka luza. Ha ki na yo se ni ipilela hande. Mwa hupula hande lizazi le ni bulela inge lu taha kwanu kwa Lusaka ku zwa kwa Mongu? Kauke luli na hupula hande. Na hupula ha u ni bulela kuli ne u sa lati ku nyaliwa u si ka feza sikolo sa hao kakuli muunaa hao ha na ka shwa kamba ku ku leleka, ne u ka ziyeleha. "Kanti ki bona bupilo bo ne u bata bo. Bati mane ni Nomai ki kale. Sole, ha u mu zibi Nomai." "Ki mina nge," Kanolo a bulela ka maswabi. Cwale Dokota Namakau a sa lemuha kuli Kanolo n'a felezwi ki lipuzo, a kupa kuli a kale mipateho ya hae. A taluseza Kanolo kuli ha n'a ka ba ni butata kwa neku la makete kamba makolano, a si ke kuli a ku no mu bonanga. Ha se a feza zeo kaufela, ba yema ni ku laezana. Ha ba nze ba yemi cwalo, inge ba lambelani mwa mazoho, Kanolo a buza, "U ni swalele ku ku buza inge lu laezani. Kanti ona ma counseling center a ne u bulela a fumaneha kai?" "Mwa Lusaka mo ki a mañata hahulu," kwa alaba Dokota Namakau, pili a si ka ankufela kwa ofisi ya hae ni ku yo nga tupampili to ne tu na ni likeyala za ma counseling center kaufela mwa Lusaka. Ha se a to fita, a fa Kanolo tupampili to. "Ki a makeyala a ma counseling center a fumaneha mo mwa Lusaka. Haili mwa litolopo li sili, mu kona ku a buza kwa lipatela ze li bukaufi kaufela, mi ba ka mi taluseza ko a fumaneha. Mane isali ona makansela ao a ka mi eleza kuli mu ye kwa sipatela, ilikuli ba mi pime nto ye bizwa mwa Sikuwa kuli CD4 count. Sipimo seo si tusa mutu ya fumanwi ni tukokwani twa HIV kuli ba zibe mukita wa butuku mwa mubili wa mutu yo." "Cwale zeo hape ki lika mañi zeo, shangumuna?" Kanolo a buza inge a komokile. "CD4 count ki sipimo se situna se si tusa kuli baalafi ba zibe mulyani wa ku fa mukuli ya cwalo wo bizwa antiretroviral drugs, ARVs, ilikuli u cinaze tukokwani twa HIV mwa mubili wa mutu. Ha se tu cinaezi cwalo, tu fela maata a ku lwanisa mutu, mi mukuli u kona ku pila lilimo ze ñata a sa shwi." "Mane ne ba ku cembala cwalo?" Kanolo a buza inge a lutuzi meto. "Ku itingile ka likalafo za sipimo seo sa CD4 count, ni mo mu ipulukela haiba mu se mu kalile ku nwa mulyani woo." "Ni itumezi minange, mu siyale sinde. Ha ni ka fumana butata ni ka taha hape. Mu si ke mwa ni nyikwa. Lu no swalisana luna bana, luna Malozi mwa buñete mo. Imi wa ziba kuli mishobo i sili i lu toile hahulu bakeñisa zibo ni ngana ya luna." Dokota Namakau ha se a utwa zeo, a menya ni ku itimeza mitala kuli ngambolo ya bona i fele kapili. Ba laezana, mi Kanolo a liba habo. Rabeka, kwa n'a ile, a yo kula hahulu ku zwa fa musululo o ne u mu fokolisize hahulu, mane ki a palelwa ni ku kutisa mubili wa hae. A kula nako ye telele, mane a be a timela. Kandela, malumahe Rabeka, a lukisa za kepelo. Lizazi la kepelo ha se li fitile, Kanolo a ba wa ba bañwi ba ne ba sindeketa nyandi Rabeka kwa ku bulukiwa. Ha se ba felize ku buluka, Kandela a kupa nyangela kaufela ba ne ba li teñi fa kepelo foo kuli ba kuze, mi a taluse ka za bupilo bwa mwanaa hae Rabeka ku fitela a ba tobela. Manzwi a hae n'a li sina cwana: "Bana ba hesu ba ba li teñi fa kacenu cwana, ha lu buluka mwanaa luna yo Rabeka, ni mi zibisa kuli bupilo bwa mwanaa yo bu bile bwa mapongo ku zwa fa n'a pepezwi. Ni ka kala ka mahe. Mahe mufu yo, libizo la hae ne li Rabeka ni yena. N'a ikenela hande fa sikolo se si pahami sa Matero mwa sitopa sa bulishumi ka si li siñwi, grade 11. Ka bumai a pumiwa ki muuna ya n'a bizwa Peter ya n'a bonahala masila inge lipantiti. A mu puma kuli n'a bata ku mu nyala, mi yena Peter yo n'a sweli pisinisi ya ku lekisanga kapenta ni ndongo mwa musika wa Kamwala. Mafelelezo musizana a ba ni mulwalo wa yena Peter ya n'a sa zibwi yoo. Mulwalo wo wa be wa hula mane kwa pepiwa mwana wa musizana. Mahe a shumwenena mbututu yeo libizo la hae la Rabeka. Rabeka wa mbututu yo ki yena ye lu buluka kacenu le. Cwale ka bupilo bwa musizana yo, u nyandile hahulu ku zwa fa n'a pepezwi, mane nihaili lona lifu la mahe ne li tomolisa hahulu pi." Kandela n'a si ka feleleza ku bulela pulelo ya hae, Kanolo a situwa sililo, a bokolola hahulu kuli mane konji ku mu swalelela. Batu kaufela ba nahana kuli mwendi Kanolo n'a lila mufumahali wa hae ya n'a mu siile. Kono yena n'a ziba hande kuli ne li yena ya n'a file Rabeka wa pili yo mulwalo. Mane hape, a lemuha kuli kanti n'a nyezi mwan'a hae wa ku ipepela. Cwale Kanolo a sa ya kuza, Kandela a tokwa ku talusa ze ñata kakuli Kanolo n'a bonahala buinosi ni ku shwisa mahulu mañeke. A ambola fela hainyani mi a sa feza, ba undumuka ni ku kutela kwa malapa a bona. Kanolo ha n'a sweli ku kutela cwalo kwa lapa la hae, a ipona hahulu bukuba ka ku nyala mwan'a hae a sa zibi. Kono a palelwa ku limba mutu mulatu kakuli ki yena ya n'a file mwan'a sikolo mulwalo ni ku mu yubeka. Mane mwana bakeñisa ku tokwa ndatahe, a tokwa ku utiwa hande ni ku kena sikolo. Mane mafelelezo a ipumana inge a li lihule la mwa manwelo a bucwala. Mwa buhule bwa hae a be a to batwa ki ndatahe ba sa zibani. Mane ba nyalana ni ku yambukisana matuku. Ki mo ba yo ca ni nama ya nja, bati luli, bumaswe bwa mutu bwa mu kutelanga luli. Kanolo a ina a li nosi ka mañeke inge a nahana kuli kambe kwa ezahalanga, n'a ka ikupela ku Mulena Mulimu kuli a pepwe sinca, ili kuli a kale bupilo bu sili, mi n'a si ke a wela mwa musima o swana hape. 31. Kanolo n'a felezwi hahulu ki minahano. A lika ku kutisa mooni mwale kono kwa pala. Cwale mafelelezo a nahana fela kuli a ipilele a li nosi inge a sweli ku ikeza tupisinisi twa hae. Cwale zazi le liñwi, Kanolo ha n'a lobezi a lila hahulu, nto ye ne i mu lilisa ne li manzwi a n'a mu bulezi Rabeka kuli ne ni sa lati ku shwa ni li nosi. A lemuha kuli ni yena n'a si na wa matelela konji a tunumani. Cwale a nahana kuli ha n'a ka kenelwa ki butata bwa mufuta wo, ne ku si na ya n'a ka mu tusa kakuli n'a si na wahabo ka nako ya n'a pila mwa bukuwa cwalo. A lila hahulu mwa likubo cwalo inge a sweli ku nahana ka mo n'a ka pilela a li nosi. Kanolo a nahana kuli a kutele kwa hae ili kuli a yo ca milyani, kihona ha n'a ka kutela kwa bukuwa ni ku to fuma hahulu. A nahana kuli ha ka fita kwa hae cwalo, a nwe milyani ya bona butuku bwa AIDS bo, kakuli n'a nahana kuli ne ku si na butuku bo ne bu pala kwa liñaka za kwa mahae, mi n'a komokisiwa kikuli ne ku si na ni mutu yo mukana ya n'a kile a utwahala kuli n'a kulile bona butuku bo kwa mahae. Kono a si ka funduka kale, a hupula kuli a buza-buze kwa liñaka ze ne fumaneha mwa bukuwa mo kuli mwendi ne li ziba mulyani wa ku folisa butuku bo, hamohocwalo ni wa ku fuma, kakuli n'a bona batu ba bañata ba ne ba fuma niko ne ba si ka feza likolo, mi yena n'a fetuha njebwe bo busa. Zazi le liñwi, Kanolo a liba kwa musika wa Soweto ku yo bata liñaka zeo. Kwateñi a yo fumana ñaka wa musali. Ñaka yo a mu buza za n'a zamaela. "Ni zamaya ni bata bufumu, cwale ha lu zibi kamba mwa kona ku fumaneha ni mulyani o cwalo," Kanolo a alaba. "Kwanu ha ku na se si pala. Milyani kaufela ya fumaneha ha u bile wa ba fela ni pene," ñaka ya alaba Kanolo. Cwale Kanolo ha sa feza ku lifa masheleñi a n'a tokwahala kaufela, ñaka a mu tamela mifuta ye mibeli ya milyani ya bupi. Ñaka a laela Kanolo kuli a no cunkanga milyani yeo mwa bucwala bwa cibuku feela, isiñi bucwala bufi kamba bufi. Kanolo a lumela, nihaike ka nako yeo yena n'a si ka ziba kale kuli milyani yeo ne i pangilwe ka mikwa ifi. Ñaka ha n'a bulela Kanolo kuli a itusise bucwala bwa cibuku, n'a ziba hande kuli bucwala bo bu cipile, mi Kanolo n'a si ke ku no sinyazanga masheleñi a mañata fa macwala a tula hahulu ku fita cibuku zazi ni zazi. Cwale ha feza ku nwa ni ku kolwa, a itemuhe kuli masheleñi n'a sa li mwa pokoto ya hae, ili kuli a lemuhe kuli ne li makalelo a bufumu. Cwale Kanolo ha se a buza mulyani wa AIDS, ñaka yo a mu talusa kuli wo ne li ona mulyani o ne ba sa batisisa ka taata, cwale ka nako yeo ne ba si ka u fumana kale. A utwisa ni ku liba habo ka sepo ya ku yo fuma hahulu. Ha sa to fita, a yo leka mutoho wa n'a taluselizwe ki ñaka ni ku beya mulyani mwateñi. A kala ku nwa, mane kwa mafelelezo a kolwa maswe, a palelwa ni ku ikeleza lico, mi a lobala fela ni tala. Habusa Kanolo a kala ku lila tushakame mwa mba, imi kaufela ne li tala. A iponela za ku ca, a tolisa lizazi leo ku si na za n'a eza, ili kuli a bone kamba bufumu ne se bu li bukaufi, kono a tokwa ku bona cinceho. A lobala, mi habusa hape a pakelela kwa ku leka ona mutoho wo ni ku eza sina sa pili. Zazi ni zazi a nwa mutoho wo, a nze a zwaka milyani yeo, kono kwa pala ku ba ni cinceho, mane masheleñi ni ona sa ya inge a fela. A kala ku nahana kuli mwendi ñaka n'a mu pumile ni ku mu cela fela masheleñi. "Musali yani ku bonahala kuli ki lisholi. Ki kabakalañi mulyani wa hae ha u sa beleki ni ka nako ye? Ni sepa kuli luli ki lihata. Cwale haiba ki niti mulyani wa hae wa sebeza, yena kiñi ha si ka fuma, kono a li ku icaneha fa lizazi musihali kaufela, inge a lekisa bilyani bya hae? Ha sa nwi kwa bilyani bya hae kuli a fume kiñi? Ku shwa hape ni sa yi ku ñaka wa mwa bukuwa, mane mafelelezo a yo ku fa bupi bwa soya wena inge u li ki mulyani, kanti nee, u bata fela pene. Na ikela fela kwa hae kwa liñaka za niti," Kanolo a itatula. Cwale Kanolo a lukisa za musipili wa hae wa kwa Bulozi. A bata-bata masheleñi a ku kwelisa, mane a fumana fela a n'a kwanile musipili ku tokwa ni ya ku cela mwa nzila. A fumba lizazi, mane mazazi a hae a ya inge a sutelela. Ha ne ku siyezi lizazi li liñwi fela kuli habusa a funduke, busihu bo a lola tolo ye tatama. Kwa taha puti inge i mata, kono ko ne i zwelela ne ku sa zibwi. Kanolo a ndongwama puti yeo. Puti ya mata ka taata, mane ya labulela Kanolo kwahule hahulu. Kanolo a lika ku ekeza kwa lubilo lwa hae, mane a kala ni ku fufa inge a sweli ku matisa puti yeo cwalo. Ha to li a i swale, a bona kuli puti yeo, toho ya yona ne swana inge ya nja, mi ne labuzi lulimi lwa yona inge i sweli ku tunyisa lufulo mwa hanu. A saba ku i swala, mi a yema. Puti yeo ni yona ya yema, mi ya talima Kanolo ka buhali. Kanolo a nahana kuli a kwenuhe ka lubilo bakeñi sa sabo. A yo sikuluha neku ye ñwi ye ñwi kwa mulaho wa hae, ye ne swana ni ye ne ili kwapili. A yema inge a komokile hahulu, mi ne ku si na tamulelo ni ye kana. A kala ku lila hahulu, mane liputi zeo za tondahala. A talima kafa ni kafa, kono a palelwa ku li bona. A zamaya ku kutela kwa hae, kono a palelwa ku ziba fa n'a zamaya. A itamaela fela mutakafululele, mi a bona nuka fapilaa hae. A matela kwa nuka koo kuli a yo nwa mezi. Ha li a ke mezi mwa mazoho kuli a nwe, nuka kaufela ya ipetula masheleñi a mañata-ñata. Kanolo a komoka hahulu. A kala ku longa masheleñi ao mwa mapokoto. A mañwi a bulela makumba ni ku a tama mañata a mabeli, mi a kuleka fa mutiyo. Ha li a funduke, a utwa linzwi le ne li zwelela kwa n'a sa zibi. "Mutangana tuwe, u ikutwa cwañi ku pila mwa lifasi u li nosi?" Kanolo a teeleza hahulu ilikuli mutu yo ya n'a bulela a kutele, kono kwa kuza zii, a ekeza ku zamaya, konji ha utwa hape. "U isa kai masheleñi a u shimbile ao, imi wa ziba kuli u pila u li nosi mona mwa lifasi mo?" Cwale Kanolo ha se a utwa zeo, a yema ka sabo ye tuna, milili ya hae ni litalo za kala ku zamaya. A sisimuka mubili, kono a itiisa pilu, mi a buza, "Ki wena mañi?" "Wa ni ziba?" sika seo sa alaba. "Ha ni ku zibi, icuule ni ku boni. Ha u zibi kuli wa ni sabisa nji?" Kanolo a buza. "Se u lata ni ku pila u li nosi mwa lyangashitu le lituna cwana, inge u fumile, kono ku si na nihaili mutu wa mubelu ku fitela fo u ka shwela, ni ku pila kwa batu, inge u nyanda hahulu ku fitela fo u ka shwela ki sifi?" linzwi la ekeza ku buza. "Ha ku na. Wena ha u zibi kuli batu ba ba fumile ba ikutwanga hahulu munati ha ba bona ba nyandile. Cwale ni ine ni li nosi, ku si na ye ni kanyiseza bufumu bwa ka. Ya ka ziba kuli ne ni fumile hahulu ha se ni shwile ki mañi? Kamba kuli ni nyande, ili kuli ba ba fumile ba lemuhele ku na kuli bona ba fumile, haiba ha ba itikanyeza ni na. Cwale ni pilelañi, kanti ni na na lata ku kobisa ba bañwi?" Kanolo a buza. "Se u lata ki sifi fa lika ze peli ze? Ku ba muloi kamba ku ba silumba?" linzwi la buza. "Wena u latañi?" Kanolo a alaba ka puzo. "Se u lata ni ku bulaiwa ki kwena kamba tau ki sifi?" linzwi la buza. "Wena, ni tuhele ni ikele na maloya tuwe. Zwa fa! Ha ni sa lata ku teeleza kwa lipuzo za bukuba." Kanolo a nyema, mi a kala ku zamaya. "Cwale u ya kai? Yema fo u itemune kwa mulaho," linzwi la laela Kanolo. Cwale Kanolo a yema ni ku itemuna. Konji a bona fela noha ye tuna hahulu ya mibalabala ye ne i putani kwa kota, inge i namuluzi mu toho ya yona, ya li ku mu lubukela. A saba hahulu mi a kala ku ishamakela. "Wa ni lata kamba ha u ni lati?" noha ya buza, kono Kanolo a tokwa puo ni ye kana, imi kaufela ne li sabo tuna. "Maho u zuha cwañi? Ye se li muloi nako ye. Wa ziba kuli maho ki yena ya n'a tisize kuli ni shwe, ni ku fetuha noha. Cwale na, ni ka ku bulaya, wena mwanaa hae. Haiba u ka pila, u yo mu taluseza kuli u kopani ni Makwiko. Kono ni sepa kuli ha u pili. La kacenu le manoñu a ka nuna," noha ya talusa. Noha ko ne sa bulela zeo, inge i itimanga kwa meto, ka mamenyo a matuna hahulu, Kanolo a lu beya lubilo. N'a si ka mata nako ye telele, mi a ipumana inge a li mwahal'a linoha ze ñata-ñata za mufuta o swana sina ya pili. A njanja hahulu inge a nahana za ku eza. Kwa n'a sweli ku nahana cwalo, mafufa a kala ku mela kwa mazoho a hae. Mafufa ha se a ata, Kanolo a tulela mwahalimu ni ku fufa ka lubilo. Linoha kaufela za mu matisa inge li sweli ku fufa ni zona. Kanolo ha n'a sweli ku fufa cwalo, a talima fafasi, mi a bona kuli mushitu kaufela ne u tuka mulilo o mutuna hahulu. Linoha za mu sutelela ni ze li mu yowilikana, a fufa ona cwalo inge a lila, mafufa a hae a kala ku kumaoha inge a sweli ku fufa ona cwalo mwahalimu. A katala hahulu mwa mbimbiulu moo, kakuli ne ku si na kwa n'a ka lula, bakeñi sa kuli lifasi kaufela ne li bonahala kuli ne li ca mulilo. Mafufa ona n'a sweli ku kumaoha ka taata mane mafelelezo kwa siyala fela a mainyani. A lika ku itiisa kuli a fufe ni tufufa to ne tu siyezi kono kwa pala. A kolomoka mwahalimu ni ku liba mona mwa liangalilo tuna leo, mi a itima kwa meto ilikuli a si ke a bona mwa n'a ka shwela ha n'a ka wela mwa mulilo. Ha se a to li a lengane mwa mulilo tuna, a pasumuka ona foo inge a buyana hahulu. Cwale Kanolo ha se a zuhile a lemuha kuli n'a lola, mi a li, "Mulena Mulimu a lumbekwe." A peta hahulu libizo la Makwiko la n'a utwile mwa tolo yeo, a li peta hahulu kuli a si ke a li libala, ilikuli nangwa a yo buza mahe ha n'a ka yo fita kwa hae. A ikupuliseza libizo leo ka libizo la Mawiko. Libizo la Mawiko ne li li bunolo ku li hupula, kakuli ne li talusa batu be ne ba zwa kwa wiko ya naha, sihulu Mambunda ka mifuta ni mishobo ya bona. Bateelezi ba hesu, buka Kizebonwa ye ñozwi ki bo Mbumwae Mubita. Limakazo za Sipaupau ni Sizuma. Ha se bu siile, Kanolo a kwaula bibongo-bongo bya hae kaufela ni bikuye, ni ku bi kuleka ku liba kwa sitishini sa limbasi. Ha se a yo fita, a itekela tikiti. Ha se a li a ikwelise libyana za hae, ba mu taluseza kuli ne li swanela ku pimiwa kuli ba zibe tifo ya buima bwa zona. Ha se li pimilwe, ba mu taluseza tifo ya zona, kono yena ki ya n'a bata nihaili pene ye nyinyani fahalimu a masheleñi a n'a lekile tikiti. Kwa n'a sa litela kuli mbasi i tale, a kenelwa ki munahano wa ku lekisa ze ñwi kwa libyana za hae ilikuli a fumane pene ya ku lifela libyana ze ne li ka siyala. Cwale Kanolo a kala ku fundota libyana za n'a ketile, kono za tokwa ku lekiwa. A kala ku fundota libyana kaufela ilikuli batu ba itekele ze ne ba tabela, ilikuli ze ne li ka siyala ki zona za n'a ka shimba. Kono nihakulicwalo, ne ku si na ya n'a bonahala ku li tabela, mi za tokwa ku lekiwa. Cwale, ha s'a lemuha kuli ne sa lekiwi, a ina fa libyana foo ni ku nahana mo n'a ka li ezeza. Mbasi ya kala ku buluma, ku lemusa bazamai kuli ne ili bukaufi ni ku funduka, mi cwale ba be fa bukaufi. Kanolo ha se a utwa muhuwo wo, a matela mwa mbasi ni ku siya libyana za hae. Kwa nalulelule, mbasi ya kala ku funduka, mi Kanolo a longolela toho mwa lihaulo la mbasi ni ku huweleza, a li, "Libyana zeo, mu itopele zona, ha ni sa na taba ni zona." Mbasi ya kitima cwalo ku liba Mungu. Lizazi ha se li sikuluha, mbasi ya yema fahal'a musipili kuli bazamai ba itekele lico, kono ka bumai Kanolo n'a si na nihaili pene ye nyinyani, mi tala ni yona ki yona i mu swala hahulu. A libelela kuli mwendi muuna-muhulu ya n'a inzi ni yena fa sipula n'a ka leka kamba ku mu fa ku za n'a shimbile, kakuli n'a nahana kuli ba bahulu ha ba na lukato. Mbasi ya nanuha mane ni ku zamaya nako ye telele ku si na sa n'a eza muuna-muhulu kwa neku la lico. Kanolo ha s'a lemuha kuli muuna-muhulu n'a sa bonahali ku isa pilu kwa lico, a mu buza a li, "Bashemi, ku bonahala kuli mina ha mu cangi mwa musipili." Kanolo niha n'a buza, muuna-muhulu a tokwa puo mi a menya fela. "Sha?" Kanolo a buza hape, mi muuna-muhulu n'a sweli fela ku menya. Cwale Kanolo a fela hahulu pilu ha se a lemuha kuli n'a sa alabiwi. Fapil'a sipula sa n'a inzi Kanolo ni muuna-muhulu ne ku inzi musali ya n'a na ni mwana ya n'a bonahala kuli n'a na ni silimo si li siñwi sa ku pepwa. Musali yo n'a beile sizuma sa n'a shimbile mwahal'a mahutu a hae. Mbasi ha ne i sweli ku mata cwalo, muuna-muhulu a kala ku ozela inge a sweli ku ngumoka. Kanolo a latela meto mwatas'a sipula sa musali ya n'a li fapil'a hae yo, mi a bona sizuma. A inama ni ku nangela mwa sizuma moo, kono a palelwa ku bona sika mwateñi bakeñisa lififinyana. Kanolo a inumuka ni ku nyakisisa muuna-muhulu kamba n'a bona za n'a eza, kono a lemuha kuli muuna-muhulu n'a sweli fela ku ngumoka. A kubama hape ni ku namululela lizoho la hae mwa sizuma moo, a babatela cwalo mwa sizuma mane mafelelezo a swala sika, muñi a sa zibi ze ne li ezahala. Ha se a longola lizoho, a lemuha kuli n'a sweli likonde. A taba hahulu ha s'a lemuhile kuli mwa sizuma moo ne ku na ni lico. A ipulela mwa pilu kuli n'a ka ikola lico ze ne li inzi mwa sizuma moo kaufela. Ko ne ba sa zamaya cwalo, Kanolo a lika ku nyunga muuna-muhulu ya n'a ozela. Muuna-muhulu ha s'a tonile, Kanolo a kala ku yebula likonde leo inge a mu keubela. Kanolo ha s'a felize ku yebula likonde leo, a kala ku li lwaza-lwaza ku mizisa muuna-muhulu mati. Kono muuna-muhulu yena n'a sweli fela ku menya. Cwale Kanolo a komoka ha s'a lemuha kuli n'a ipulaisa fela ku kobisa mutu ya n'a si na taba ni yena. Cwale musali ya n'a li fapil'a Kanolo a kala ku utwa tala, mi a nga sizuma sa lico ni ku kala ku ca. A kashiza sizuma se siñwi mwatas'a sipula. Kanolo a nahana kuli a litele muuna-muhulu kuli a lobale hape, mi a uzwe makonde a n'a siyezi kaufela. Ha n'a sa litela cwalo, a lemuha kuli mwendi muuna-muhulu n'a utwa lukato lwa ku longola lico za n'a shimbile mwa sipaupau sa hae. Kwa n'a sweli ku nahana cwalo, muuna-muhulu ni yena a kala ku ozela hape. Muuna-muhulu ha n'a sweli ku ozela cwalo, Kanolo a kwaulula sipaupau sa hae ka bukwala ni ku kenya lizoho mwateñi, a hoha sika se ne si utwahala inge ngulu kamba mwanja wa ku pula. Ha yo talima kwa lizoho la hae, a li bona inge li taha li swalelezi kanenga. Kanolo a ka latela mwa sipaupau moo ka sabo ye ne eza kuli mane ni yena muuna-muhulu ki ya pasumuka mwa mandingwe a hae. Cwale muuna-muhulu a talima kwa sipaupau sa hae mi a lemuha kuli ne si kwalilwe. Kono Kanolo a itangeta ku bulela a li, "Mu swale hande mukotani wa mina, kakuli mbasi ye i na ni mabampu hahulu, mi ze inzi mwateñi li ka suluha." Cwale muuna-muhulu a kwaela sipaupau sa hae ni ku kutela ku lobala. Ha ku fitile nako ye nyani, mbututu ya n'a li ni mahe fapil'a Kanolo a kala ku lila. Mahe a lika ku mu kuzisa, kono kihona a lila hahulu. Kanolo a nahana kuli ne li yona nako ye nde ya ku uzwa lico ze ne inzi mwa sizuma sa mambututu, yena ha n'a sa isangana ku mwan'a hae. Kanolo a talima muuna-muhulu, mi a lemuha kuli n'a li mwa buloko. A bubama hape ni ku namululela lizoho la hae kwa sizuma. A li kenya hande mwa sizuma. A kala ku kwakwata mwateñi. Mi a utwa kuli ne ku utwahala sitipwitipwi. Kanolo a taba hahulu ka muhupulo wa kuli ne li poliji kamba linosi za Sikuwa. Mbututu ni yena a lila hahulu, mane mahe a hupula kuli a mu fe likonde le ne li siyezi mwa sizuma, mwendi ki hona a ka kuza. A sa inamisize toho kuli a nge likonde, konji a bona fela lizoho le ne li cimbami mwa sizuma se siñwi. Musali a komoka hahulu, mi a itemuna kwa mulaho. A bona fela muuna-muhulu ya n'a lobezi, mi muuna ya n'a inzi ni yena n'a siyo fa sipula. Mambututu a lemuha kuli muuna ya n'a siyo fa sipula sa habo ki yena ya n'a cimbami mwa sizuma sa hae mwatas'a sipula. A nyateta musali ya n'a inzi ni yena fa sipula ni ku mu supeza za n'a bona mwa sizuma, mi a mu kupa kuli ba kuze kuli nange ba bone ze ne li ka ezahala. Kanolo n'a si ka lemuha kuli muñ'a sizuma n'a bona ze ne li ezahala, kakuli n'a nahana kuli pilu ya hae ne li ku mwanana ya n'a sweli ku lila ni ka nako ya n'a bonwa cwalo. A bunga-bunga sitipwitipwi sa n'a sweli seo ni ku si olela mwa mazoho. Mulelo ne li kuli a cele mona mwatasi moo ku fitela fa n'a ka yo feleza. A zusa lizoho mwa sizuma, mi a habula halalu ni ku miza kapili-pili. A sali a kutele ku habula, bya mu nunkela bumaswe. A shokomoka mwatasi moo kuli a to talimisa za n'a sweli ku ca. A latela meto kwapili, mi a bona basali bao inge ba sweli ku shwa ku seha, ba nze ba mu talimezi, nihaike mbututu yena n'a sa lila ni ka nako yeo. A talima mwa lizoho la hae, mi a bona kuli n'a sweli lika za mubala wa nganda-talukeke. A buza basali bao ka buhali a li, "Mina, kiñi ze mu shimbile mwa sizuma sa mina?" "Ki matebela a na ni mateya a mwanana," kwa alaba muñ'a sizuma, inge a bata ku lila, imi kaufela ki ku shwa ku seha. Cwale Kanolo ha s'a utwa kuli ne li mateya, a nyema hahulu, mi a yema ni ku zusa toho mwa lihaulo la mbasi, mi a kala ku taza. Bakeñisa kuli ne ku si na sa n'a cile la li ku pazula, a taza fela yona nganda yeo ya n'a cile ye ne i kopani ni likonde. Ha se a feza ku taza, a tubula sapalo sa hembe ya hae, mi a pukuta nganda ye ne i siyezi kwa mulomo ni mwa lizoho. Ha s'a felize, a kala ku omanisa musali yo kuli a si ke a shimbanga lika ze maswe mwa libasi. Ba kala ku ikomanisa ni yena musali yo nzila kaufela, mane musali a li, "Ni hona mwendi ha mu si ka ca. Baana ba ba kuma fo ku no ikezanga busholi. Mane ni sepa kuli ki mina mu cile ni likonde la mwanaka, ki yo u sweli ku lila tala. Ha ni na za ku mu fa. Busholi mañi? Kipeto mutu yo muhulu a li ku kubama mwatas'a sipula. Batili mu lukehile luli, mu no saba libyana za batu." Kanolo a tuhela ku omana, mi a kenwa hahulu ki maswabi nzila kaufela, mane konji ku yo fita cwalo mwa Mungu. Ha se ba yo fita, a matela kwa pompi ni ku yo tapa hahulu mwa hanu, mi a tapisa cwalo ni sapalo sa hae sa n'a ipukutisize nganda. Kono tala ni yona ki hona i mu swala hahulu, bakeñisa kuli fo ne se li manzibwana a busihu. Kanolo ha s'a yo kwenuha kwa n'a yo izukunya ni ku tapisa sapalo sa hae, a bona mililo ye ne i tuka fa sitishini foo inge ku bupelezi batu. A liba kwateni inge a apezi sapalo se si kolobile. Ha s'a yo fita, a fumana kuli ne ku lekisiwa lico za mifuta-futa, mi batu ne ba kala ku ca ni ku lifa ha se ba felize ku ca. Ka zibo ya kuli n'a si na masheleñi, a yema nako ye telele inge a sweli ku nahana za n'a ka eza. Yo muñwi wa basali ba ne ba lekisa a mu biza ka likute a li, "A mu to ina fa, tate." Kanolo a yo ina fa n'a kakanyelizwe, musali a ekeza ku mu buza a li, "Mu bata ku cañi? Lu na ni laisi ya mabisi a temile, buhobe bwa ku sunsa mwa nama, kuhu ni litapi za ku halika, likobe za sishenga za mabisi a temile, mane hamoho cwalo ni lino ze nwisiwa ni linkwa." "Ha mu tise laisi ya mabisi a temile," Kanolo a laela. Ba mu fa laisi yeo, mi a ca ka mafunjo luli. Ha se a felize, a ba taluseza kuli ba mu fe mukeke o muñwi hape. Kone ba sa banja laisi mwa sileke sa hamama, a nanuha ka likute, mane inge ya n'a lifile masheleñi a za n'a cile ni ku liba kwa malobalo a bazamai ba fa siteshini. Musali ha to toma mukeke wa bubeli, a lemuha kuli muleki n'a siyo fa n'a inzi. Cwale musali a nahana kuli mwendi muleki wa hae n'a yemi sina mutu. A toma mukeke wo ni ku libelela nako ye telele, Kanolo a sa boniwi. Musali a buza-buza ba ne ba li kwatuko ni yena, kono ba latula. Cwale musali a halifa hahulu ka mukeke wa mahala wa n'a cile mutu yo, mane mafelelezo a itoboha fela ni ku ekeza pisinisi ya hae. 33. Kanolo u swaliwa buloi. Busihu boo, Kanolo a lobala fa sitishini. Ha bu sa, a pakelela kwa likamba la lilonji ni ku yo kupa nzila ku ba lisepe. A fumana sisepe se siñwi, mi a taluseza bafuluhi ba sona kuli n'a si na masheleñi, mi n'a kupa fela kuli a be yo muñwi wa ba ne ba fuluha. Ba sisepe seo ba mu lumeleza, mane ba be ba fuula. Ba fuluha nako ye telele, mane ba yo fita fa n'a swanela ku yo longokela Kanolo. Kanolo ha sa longoka mwa sisepe, a liba habo kwa Limuka. Ha sa yo punya, mahe a mu shambelela. Mwa ku mu shambelela cwalo, a kala ni ku lila bakeñisa nako ye ne i fitile a sa mu boni. Kwa n'a lila cwalo, a komokela mwa pilu hape, kakuli Kanolo n'a taha mazoho-zoho, nihaike yena mahe n'a libelela ku mu bona inge a taha ni tutu ye ñata hahulu. Ba inisana ni ku kala ku ikambota. Cwale ha se ba ambola mwa nako ye nyinyani, Kanolo a buza mahe ka za tolo ya n'a bile ni yona. A lika ku itatulula ka mo ne inezi kaufela, kono ka bumai a libala libizo la noha ya n'a ambola ni yona. A lika ku nahana libizo la n'a petile, ilikuli nengo a ikupulise ka lona, kono a palelwa ku hupula libizo la noha yeo. A taluseza mahe kuli libizo la noha yeo ne li ile, mi ne li hanelela ku swana ni la Mumbunda, ilikuli mwendi mahe n'a ka hupula mutu ya n'a na ni libizo leo kwa kale. Mahe a lika ku bala mabizo a batu ba n'a sa hupula kaufela, kono Kanolo a latula. A ekeza ku bala-bala cwalo, mane mafelelezo a buza, a li, "Cwale yena mutu yo ya kona ku ipeya libizo le li hanela ku swana ni la Muwiko ki..." "Ehe, Mawiko. Ki lona libizo le ne ni bata. Musali yo kuti ki yena Mawiko, mi kuti ki mina ba ne ba tisize kuli a shwe. Mane n'a ni buza kamba nako ye se mu li baloi, kakuli kuti ki kale mu cembala." Kanolo a hupulisiwa ki mahe ya n'a ipulela libizo la mushobo wa Siwiko, Mawiko. "Esi mwendi u talusa Makwiko?" mahe a buza. "Yes, Makwiko. Kanti mane tolo ya ka ne li ya niti, Makwiko ka sibili. Musali yo n'a bata ku ni bulaya kwa buloko, kakuli kuti ki mina ba ne ba mu bulaisize ni ku fetuha noha ye tuna maswe. Ka litohonolo se ni pasumuka, ni si ka ca kale mulilo, ni mano wela mwateñi," Kanolo a talusa. Cwale Mendesi ha utwa zeo kaufela, a kala ku nahana hande mo ne ku tezi kuli Makwiko a tokwahale, mi a taluseza mwan'a hae Kanolo za teñi kaufela. Bo Makwiko bao ne ba ni kulakulisa hahulu ha ne ni itwezi wena. Mane ni hupula zazi le liñwi ha ni yo ba shobaula kwa lapa la bona. Lizazi leo ki lona le ne ba lobeile lihutu. Fa ku ba isa kwa sipatela, mukolo o ne ba isiwa ka ona se u tibela fahali, mi bafuluhi ba iponela ku tapela fa likamba ni ku ba siya mwateñi, mane ba tiba ni ku shwela mona mwa mezi moo. Bona busihu bwa lizazi leo, ki bona bo ne u puluhilwe ni wena. Mane ni hupula bo ndate ha ne ba ni hapeleza kuli ni ku beye libizo la Malilo, kono se ni hana, kambe si cwalo, kambe ha lu bulela fa cwana ki wena Malilo. Kiñi ha ne mu si ka lumela fela ku ni beya Malilo? Li utwahala hande ku fita le la Kanolo. Libizo la kuli ki wena fela mwa lifasi kaufela ya na ni lona. Ni ko ka eza mulatu, batu ba sa utwa fela kuli ki Kanolo, lifasi kaufela ki kale li ziba. Kanolo a nyaza mahe ka libizo la n'a filwe. Wena muñi ki wena ya li utwa bumaswe. Ha u bona cwana, ba bañwi ba ikumbuta lona, nji ha u zibi cwalo? Mahe a alaba. Cwale, ha se ba feza ku ikambota zeo kaufela, ba itulela. Hasamulaho wa sunda, Kanolo a kala ku bata-bata liñaka za ku mu fa mulyani wa ku fuma. A fumana ñaka ya n'a mu taluselize kuli n'a kona ku mu fa mulyani wa n'a tokwa woo, a mu isa mwa mushitu ni ku yo mu olelisa likota za mifuta-futa. A mu pandela ka mwa n'a konela kaufela. Ñaka, ha se a felize za n'a eza kaufela, a taluseza Kanolo kuli ne ku siyezi fela nto i liñwi. Cwale he, nto yeo ne li yona tatu ya mulyani woo. Mucaha, lika li lukile kaufela. Kono ku siyezi fela nto i liñwi, mi nto yeo ki yona tatu ya mulyani kaufela ye ni fanga batu. U ye u yo lobala ni maho ya ku pepile, maho tota, isiñi mutu u sili. Na, ha ki na ya bata bufumu. Muuna-muhulu, mu ni taluseza kuli mutu ha n'a ka mi taluseza kuli mu eze cwalo, ne mu ka eza? Taba yeo ha i konahali, nihaili ku i nahana ha i nahanehi. Kanolo a alaba ñaka yo komoka. Na, ha ki na ya bata bufumu. Mi ni ku eleza kuli, wa be wa sa eza cwalo, ha u na ku ba mutu inge mo u inezi nako ye, kakuli milyani kaufela u i felize, mi ku siyezi ona o wa mafelelezo. Ki lika ze peli fela fa. Ki ku wena ku iketela ku fuma kamba ku lyangunuka, ñaka a lemusa Kanolo. Cwale kiñi ha ne mu si ka ni bulelela kale lani, mu si ka kala kale milyani ya mina, kambe ne ni si ka lumela? Kanolo a buza. "Ne u bata kuli ni ku balele mifuta ya likota kaufela ze ne ni ka ku olelisa ni ku ku nwisa? Nihaiba yena mualafi wa mwa sipatela u kile wa mu utwa ha buza mukuli kuli n'a ka tabela mulyani ufi fa milyani ye fumaneha mwa sipatela, kauke u ka ku fa milyani ya tabela kaufela, mane mafelelezo ki ndonga. U kile wa utwa mutu ya itakaleza ku tabiwa ndonga mona mwa lifasi mo? Nihaiba yena ya n'a i pangile ha i lati ni hainyani kuli i mu tabe ka ha kula. Kono ko u lata ni ko u sa lati, konji u tabiwe ndonga, haiba mualafi a tabela kuli u fole. Ha ku si cwalo, ha u na ku fola ka swanelo ya makete. Cwale ni wena, u zibe za ku eza mwa mazazi a mabeli, u si ka pulumuka kale, kakuli ha u li foo, u mwa sipatela sa ka mo." Cwale Kanolo ha se a utwa zeo kaufela, a ziyeleha hahulu, a palelwa ni ku nahana kuli n'a ka eza taba ye cwalo. A laeza ñaka yo kuli n'a funduka, mi n'a ka yo kuta habusa. Ha se a laezize, a ishimbulula ni ku liba habo. Ha sa yo fita kwa hae, a yo lila hahulu, a lika ku nahana za n'a ka eza ilikuli a kutele sina sapili, a si ka ca kale ni ku olela milyani ya ñaka yo. A utwa kuli ne ku na ni ñaka wa libizo la Mashandi ya n'a kangana hahulu mwa mukulo wo, o ne u li mabapa ni wa habo. A zuma ñaka yo mane a mu fumana. Ha se a mu fumane, a mu taluseza butata bwa hae kaufela. Mashandi a sa utwa pilaelo ya Kanolo, a mu sepisa kuli n'a ka mu tazisa milyani ya n'a cile kaufela ni ku mu olelisa ya hae ilikuli a konde hande hape. Kanolo a taba hahulu, mi kwa ezahala sina cwalo. Cwale Mashandi a sa felize ku eza milyani ya hae, a talusa Kanolo a li, "U mamele kuli ñaka wa hao yo ha ka ziba kuli ki kale u konda, u ka lika mo ka konela kaufela kuli a ku pilise maswe fa lifasi fa. Ha ku konahala mane, konji a nwe ni mali a hao. Cwale ni ka ku lukiseza katobolo ka u ka isileleza ka kona kwa lila za hao kaufela." Kanolo a sa utwa cwalo, a taba hahulu ni ku fita sapili. Mashandi ni yena a lukisa katobolo kao ni ku mu fa kona. Kanolo a ka amuhela ka tabo ye tuna hahulu. Cwale muuna-muhulu a taluseza Kanolo moo n'a swanela ku itusiseza lika za n'a mu file kaufela. Ha se a felize, a mu fa cwalo ni katendele ka mutu ya shwile, mi a mu taluseza kuli ne ka ka mu tusa ku lemuha lila za hae ha ne li lela ku mu eza bumaswe. Kanolo a lumela ku latela litaelo kaufela, mi a funduka ni ku kutela kwa hae. Ha n'a li mwa nzila cwalo, a tatuba katobolo kao, mi a komoka hahulu mo ne ka konela ku bulaya mutu, kakuli ne ka bonahala inge lisapo la mutu. A lika ku kunupa Kumoca, yena muikuli a munyandi Makwiko. Kanolo ha sa yo fita mwa hae, a fumana batu inge ba sweli ku mata-mata ku bata milyani ya ku alafisa Kumoca, kakuli n'a sweli ku zwa mali mwa lingo ni mwa hanu kaufela. Cwale Kanolo a lemuha kapili kuli ne li yena ya n'a tisize kuli Kamoca a zwe mali ao ka ku mu kunupa. Batu ba lika mo ne ba konela kaufela, kono mali ki ona a suluha ka buñata luli. Ba mu panela mapulu ni ku mu isa kwa sipatela sa Kalabo ka sikocikala. Ka bumai Kumoca a timelela fahala a si ka fita kale kwa sipatela. Ba kwenuha ba nze ba sweli ku lila. Ha se ba fitile mwa hae, kwa ba ni sililo se situna. Habusa ba yo buluka. Kono Kanolo a tokwa ku utwisa kuli ne li tobolo ya hae ye ne i bulaile Kumoca. A lela ku kunupa mutu yo muñwi ilikuli a ikolwise kamba tobolo yeo ne li ya niti. Cwale Kanolo a noma Ndumba kuli a kunupiwe. Ndumba yo ki yena ya n'a kile a bata ku mu minisa inge a sa li mwanana. A mu kunupa, mi ni yena a kala ku zwa mali mwa mulomo ni mwa lingo kaufela mane ku fitela a timela. Ba mu isa kwa kepelo. Kanolo n'a li yo muñwi wa ba ne ba li kwa kepelo koo. Ha se ba bulukile mutu, malumahe Ndumba a talusa ya nyangela ka za lifu la mwanaa hae Ndumba. A talusa kuli Ndumba n'a kataziwa hahulu ki bona butuku bwa mokola ku zwa kwa bwanana bwa hae mane ku fita lizazi leo Muñaa Bupilo a mu amuha bupilo bwa hae. Kanolo ha sa utwa cwalo, a lemuha kuli ne si yena ya n'a bulaya batu bao. Cwale Kanolo ha sa lemuha kuli ne si yena ya n'a tisa kuli batu bao ba shwe, a lela ku bata mutu ya n'a bonahala ku pila hande a si na matuku a mifuta kaufela. A lika ku bata-bata kono a palelwa. A bata cwalo mane mafelelezo a ya kwa sikolo sa n'a kenanga ku sona sa Ngunyama. Kwa sikolo koo, a yo katana mutangana ya n'a luta swalelele. Ha sa mu fumani, a mu lumelisa ni ku italusa kuli n'a li yo muñwi wa mwa mukulo moo, mi n'a conezi kwa bukuwa koo, n'a ezo zo hulela. A talimisa ticele yo, mi a lemuha kuli n'a li licongosi la muuna. Ha sa felize ku ambolisana ni ticele, a kwenuhela habo. Kanolo ha sa yo fita mwa hae, a nga tobolo ya hae ni ku kunupa ticele yo ku ya ka litaelo za Ñaka Mashandi. Ticele ni yena a shwa mwa nzila ye swana ni ba ne ba shwile mwa sibaka seo, ili mwa kweli ye swana. Mabulatwe a yo fita kwa mukulo wa n'a pila Ñaka Mashandi. Mashandi a lumela liñusa ku Kanolo ili ku mu mema kuli a to mu eleza. Kanolo ha sa yo amuhela liñusa leo, a ya ku Ñaka Mashandi, mi a yo talusezwa kuli a si ke a no ikunupelanga fela tobolo ya n'a mu file, kakuli mwa mukunupelo ne ku na ni ku shwa mutu. Cwale Kanolo a saba hahulu ha sa lemuha kuli luli ne li yena ya n'a sweli ku feza batu ba ne ba sweli ku shwa mwa mukulo wa habo. A lumela kelezo ya ñaka, mi a kutela habo. Batu ba mwa mukulo wa habo Kanolo ba komokiswa ki mafu a malalu mwa kweli iliñwi, ili ka mushwelo o swana. Ba ne ba shwezwi kaufela ba kopana, mi ba utwana kuli ba bize ñaka a to talusa se ne si bulaya batu mwa mukulo wo. Ba lukisa za teñi kaufela, mane ba biza ñaka wa kwahule hahulu ni mukulo wa habo. Ñaka ha se a to fita, kwa ba ni ngoma mwa limuka. Ngoma ya lila busihu kaufela mane lizazi la yo pazula. Cwale lizazi ha se li pazuzi, ñaka a kala ku laula ni ku swala baloi. Mwahalaa baloi kaufela ba ne ba sweli kwa fumaneha kuli Kanolo ne li yena ya n'a bulaile batu ba balaalu kaufela ba ne ba shwile mwa kweli iliñwi. Bashemi ba bafu bao ba filikana hahulu ha ba utwa kuli bana ba bona ne ba bulailwe ka buloi. Cwale sicaba sa mwa mukulo sa komoka hahulu ha si utwa kuli Kanolo ne li yena muloi ya n'a benda hahulu. Ne ba komoka cwalo kakuli Kanolo ka nako yeo n'a sa li muenyi mwa mukulo wo ku zwa kwa bukuwa. Mendesi ni yena a ikomokela luli, kakuli n'a sa zibi kamba mwan'a hae n'a taha inge a lekile buloi kwa bukuwa kamba cwañi. Mambunda ni bona ha se ba utwa kuli Ndumba n'a bulailwe ki Kanolo, ba filikana hahulu mi ba lela ka mo ne ba ka konela kaufela kuli ba mu bulaye ni yena. Ndate Kumoca ni yena n'a bile ni mulelo o swana wa ku bulaya Kanolo, kono n'a sa zibi nzila ya n'a ka mu bulaya ka yona. Zazi le liñwi Butete, munyan'a Ndumba, a mema mitangana ba Simbunda ba babeli kuli ba lele ba bulaye Kanolo. Kono ba sa li mwa mulelo cwalo, yo muñwi wa batangana a yo lemusa Kanolo za mulelo wo, bahabo ba sa zibi. A kupa Kanolo kuli a si ke a mu supa kakuli ne ba ka mu kwenuhela. Cwale Kanolo ha se a utwa zeo, a nahana ku yo lobala ku sili busihu boo. A si ku eza kafifi, a pakela sikwalo sa hae mwahali ni ku ishimbulula. Malungasikwa lizazi leo, Butete ni bahabo ba liba kwa ndu ya n'a lobala Kanolo. Ha se ba fitile kwateñi, ba pakela sikwalo sa ku cikisa fande ka tusimbi. Ha se ba feza ni ku ikolwisa kuli sikwalo ne si tamilwe ka taata, mi Kanolo n'a si ke a kona ku si kwalula, niha n'a ka eza cwañi, ba yakisa maneku a mane a situwa sa ndu ya ka mulilo. Ha se ba feza ku yakisa mulilo fa ndu, ba mata ni ku kutela habo ba si ka lemuhiwa kamba ku boniwa ki mutu ni yo mukana. Batu ha se ba to fita kwa ndu, ne ku si na tuso, kakuli ka nako yeo ni situwa sa ndu ne se si wezi mwahali, si li telee, bakeñisa mulilo. Batu ba ne ba li teñi ba kala ku ipuza kwa n'a ile muñ'a ndu yeo ha ne i ca mulilo cwalo. Mahe Kanolo a nahana kuli mwendi mwan'a hae n'a cisize ndu ya hae ka mabomu kuli a tobele kwa bukuwa ba sa zibi, ili ku saba buloi bo ne ba mu sweli. Batu kaufela ba kutela kwa malapa a bona ba nze ba komokile hahulu. Habusa batu ba to tala hape kwa ndu ye ne i cile mulilo. Mwa ku kananisana kuli Kanolo n'a cisize ndu yeo ka tato ya hae ni ku baleha mwa hae, mwanana wa mwa hae mo a talusa kuli n'a utwile mutu ya n'a huwa busihu kuli, "Na cela mwa ndu, a mu to ni tusa." Kono buniti bwa muhuwo wo ne li kuli muuna yo muñwi n'a huwile kuli, "Ndu ya ca! Ha mu zuhe mu to tusa!" Cwale Mendesi ha s'a utwa cwalo, a kala ku lila ka muhupulo wa kuli mwan'a hae n'a cezi mwa ndu. Mendesi kwa n'a sweli ku lila cwalo, batu ba palelwa ku utwisa kuli Kanolo n'a cezi mwa ndu. Ba kala ku fata mwa mufuse ili kuli ba ikolwise kuli n'a matile ha se a feza ku tumbweka ndu ka mulilo. Mwa ku fafata-fafata cwalo ba shitula lisapo ni katendele ka mutu sakata. Ha se ba bona katendele kao, ba lemuha kuli luli Kanolo n'a cezi mwa ndu. Mahe a wela fafasi ni ku welela ha s'a bona katendele ka mwan'a hae. Cwale batu ba komoka kwa n'a ile masapo a mañwi. Muuna yo muñwi a talusa kuli ne ku li bunolo kuli a bulumuke ni ku ba mufuse, kakuli mulilo ne li o mutuna hahulu. A ekeza a li, mwendi a n'a siyezi ao n'a li ko ne ku si na hahulu mulilo. Sicaba kaufela ne si tabile hahulu ka lifu la Kanolo, kakuli ne ba sa zibi ya n'a ka bulaya ku zwa ku ba balaalu ba n'a bulaile. Ndate Kumoca n'a bonahala ku apala pata ya tabo ye tuna hahulu ye ne i tezi ya mamenyo, nihaike ne ku si na za n'a bulela. Kanolo kwa n'a inzi kaufela, a yo utwa mabulatwi kuli mwa munzi wa habo ne ku ciselizwe muloi ya n'a benda maswe mwa ndu. A lela ku bata masheleñi a nzila ilikuli a kutele kwa bukuwa a yo ipata, a si ka laeza ni mahe. Cwale Mendesi ha s'a yo wetuluka, ne se ku fitile nako ye telele. A sepisa batu ba ne ba mu teeleza kuli ne ba ka iponela ze ne li ka ezahala. "Mu ka iponela ka meeto a mina, ni na konji mu yo ni pumbeka ni masapo a mwanaka. Mu tante mwanaka buloi ni ku mu ciseza mwa ndu. Mutu n'a izwela hande kwa bukuwa ko ku si na buloi. Na ziba hande kuli ki muna o mu sweli, kakuli mina ba bañwi mwa li ku ba mutu mu sa hati kwa bukuwa, mi mu ka yo shwa cwalo mu sa yi kwateñi. Mwanaka n'a ka loyela ñi babotana? Mu sehe mu ikole, kono mu ka yo lu pumbeka hamoho ni mwanaka." Mendesi ha s'a felize ku omana, a kena mwa ndu ni ku yo lilela mwateñi. A lila cwalo mane lizazi la likela. Fahal'a busihu a paka hande kwa sikwalo. Ha se a felize a tumbweka mulilo mwa situwa sa ndu mi a patama kuli a utwe butuku bwa n'a utwile mwan'a hae, mi a shwe mushwelo o swana. A tokwa ku lemuhiwa ki batu kakuli batu kaufela ne ba itobalezi mwa mandu a bona. Mendesi kwa n'a patami cwalo, a welwa ki bucwañi bwa mulilo mwa mukokoto. Bucwañi boo bwa mu babaula hainyani fela, mi a pundumuka ni ku matela kwa munyako ku yo pakulula kwa sikwalo kuli a matele fande. A kala ku lila hahulu fande cwalo inge a lika ku kuta-kutela mwa ndu ye ne i tuka mulilo, kono n'a nze a saba ha n'a utwa buhali bwa mulilo ha ne bu mu katanyeza. A lika ku ya hape mwa mulilo kono a kutela mwamulaho hape. Cwale batu ba ne ba tile kwa ndu yeo ba tokwa tamulelo ku Mendesi kakuli ne ba nahana kuli mwendi Mendesi ne li yena ya n'a lutile mwan'a hae buloi, mi ne ba swanela ku shwelela hamoho. Ba kala ku buha za n'a eza Mendesi. Mafelelezo ba kutela mwa mandu a bona ni ku itobalela. Mendesi a wela fafasi ni ku lila hahulu. Mafelelezo a ina feela ni ku inyongamena, mane lizazi la pazula. Habusa Mendesi a bunga-bunga masapo a n'a nahana kuli ne li a mwan'a hae Kanolo, ni ku a tamelela mwa mulepo wa n'a bulukile o munca. Ha se a felize, a liba kwa mayumbelo inge a sweli ku lila. Nzila kaufela a nze a liba kwa ku buluka mwan'a hae, a zamaya inge a sweli ku lila ka manzwi a pina ya mwa buka ya sifela sa lipina za keleke sina cwana: Si ni fiteleli Jesu, utwa tapelo, mo potela ku ba bañwi. Si ni fiteleli Jesu, Jesu utwa tapelo, mo potela ku ba bañwi. Mina bana ba Lubosi, Imwiko tulya makola wa Nasiyongo, mwa lyondo lya ñuwa lya silila ñeke lya mei bebi lya mulilo kule, lyondo na lyo kondoma na sima mungonda. Muyo yange wa nalwange, nalwange a mbumbe ya kakene, a kenene a silimwe. Buka Kizebonwa, ye ñozwi ki bo Mbumwae Mubita. Bo Mbumwae Mubita ne ba pepilwe la 11th May 1967 mwa sikiliti sa Mungu, ba kalile sikolo mwa silimo sa 1974 fa Ngunyama, mwa sikiliti sa mwa Ngunyama Primary School, sikolo se ne si etelezwi ki bo ndataa bona, bo Shadrack Mubita Masheke, mwa sikiliti sa Kalabo. Ba unguzi lituto za bona fa Kaoma Secondary School mwa silimo sa 1988. Mwa Sope ya silimo sa 1989, bo Mbumwae ne ba keni buticele bwa swalelele, ticele ya si ka eza kale likosi za buticele, fa sikolo sa Katoya mwa sikiliti sa Kaoma. Mwa kweli ya Muyana silimo se si swana, ba yo kena musebezi wa bukaliki bwa sikwama sa sipatela sa University Teaching Hospital mwa tolopo ya Lusaka. Ha ba nze ba beleka cwalo, bo Mbumwae ba ekeza mwa lituto ku ama za mibeleko ya bona fa Evelyn Hone College, fa NIPA, mane hamohocwalo ni fa Zambia Centre for Accountancy Studies, ZCAS, mwa Lusaka. Mulelo wa ku ñola buka ye ne u ba kenezi ha ne ba li bo ticele wa swalelele mwa silimo sa 1989. Bakeñisa ku tokwa liitusiso hamohocwalo ni pene, bo Mbumwae ba tundanisize buka ye mane ku fitela ha i yo lumbiwa ni ku amuhelwa ki ba Curriculum Development Centre, mutai wa likolo la tuto mwa naha ya Zambia, Ministry of Education, mwa silimo sa 2008. Ya n'a bala buka ye ki na Ndate ya Mboto Kalaluka Silumba.